သိတ်စံဖိုဝ်းလမ်းထင်ႏ ပန်စံဖိုဝ်းလမ်းနဝ်ꩻ မီမီ အွဉ်ႏလဝင် နာႏတွမ်ႏတရာꩻ နဟဝ်မွတ်နေ။ သဝတ်သဖြူ သဖော်တူလဝင် နဝ်ꩻတဲင်ႏ ဟန်ႏသဟာယိုနဝ်ꩻ မာꩻခံတရာꩻပွယ်ꩻ။ ကပွုန်ႏနမာꩻ ဟန်ႏသဟာယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏစံ အီႏခွဲးဖေႏတမုဲင်ꩻ၊ အီႏခွဲးဖေႏတမုဲင်ꩻ၊ အီႏတကဖေႏတရာꩻ ဟော်ꩻဖေႏတရာꩻ အမဉ်ꩻနဝ်ꩻ ဖန်ဖေႏ ဖာတိလာလောင်း ပင်ငါပရာ၊ အရွုမ်မုဲင်ꩻ ဟံႏလွှာခမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို၊ အရွုမ်မုဲင်ꩻ အုံကြည်သူနေ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကိုနေ၊ အောင်တောက် ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကိုတဲ့ မာꩻပါမုဲင်ꩻ ခမ်းကိုပါ၊ ဟံႏလွှာခမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို တရာꩻဒေသနာတောႏ ယိုတပုဒ် ယိုတတွယ်ꩻနဝ်ꩻ ပခွဲးနေဒေဒါ ကကျားနေဒေနဝ်ꩻ ကပွုန်ႏစံ နီဗွေႏပရာꩻသူနဝ်ꩻ ဟော်ꩻဖေႏ တဲင်ႏတ ခွေသီးနီနာꩻ ကစ သꩻဝကစချာ သေလဲဉ်းပါ ကပွုန်ႏနမာꩻ ကေꩻဇူꩻကအာငါ နီဗွေႏပရာꩻယိုနဝ်ꩻ ရိသုတစ ပထမအနေႏ နီ အီႏရိုသေရီးရီး တွမ်ႏအရဟံဂုဏ်ႏတောႏ ကပွုန်ႏနမာꩻ နီတကာခိုသီးတဘူ နီတကာမူသီးတစုတဲ့ ကအဝ်ႏဟန်ႏသဟာယိုနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓါနုဿတိ ဂုဏ်ႏတောႏ ဖေႏကထွာ ဗွေႏစံ အီႏသွဉ်ဖေႏကငါ အဖျာတလောင်း ပင်ငါပရာ ဟန်ႏနေ။ သော ဘဂဝါ ဂုဏ်ႏတောႏပွုန်းကုံႏ ဝဲပျဲကျူံဒါ နီဗွေႏပရာꩻနဝ်ꩻ ဣတိပိ ဣမိနာ စ ကာရ ဏေန ကရေငါရ ကိလေသာ အဲန်ထောက်ဘဲခွါကံလိုꩻစံ အလွိုတကံဝါသနာ အဲန်ထောက်ဒုံဒျားဘွားစံကလောင်း ဟုံးကာတဲင်ကောင်းဝံကလူ နေထုတ်ခမ်းထူးပူဇောႏမျိုꩻ ဗြဟ္မာမလူလိုꩻပူဇောႏအာ အကုသိုလ်အရပ်ထာꩻဘိန်းပါ အဲန်ထောက်ဒုံမာꩻအမင်းတွင်း ဗျာမသံဃံလင်ကျက်ထမ်း ဂုဏ်ႏတောႏအရဟံ သူဝဲအော။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရိသုတစ ပထမနေ နေတော် နီဗွေႏပရာꩻ အရဟံဂုဏ်ႏတောႏ ရိုသေရီးရီး အာရုံပြုပြုရီးရီး နီဗွေႏပရာꩻ ကေꩻဇူꩻတရာꩻသူနဝ်ꩻမ သူနဝ်ꩻ ဟန်ႏဟာ ဗွေႏစံ အီႏဟော်ꩻဖေႏတရာꩻ အမဉ်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အရွုမ်မုဲင်ꩻ ဟံႏလွှာခမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်း နမာꩻ ဟန်ႏနာ အီႏခွဲး ထာꩻဗေင်ႏမင်း နမာꩻ ခွေသီးနီနာꩻ သတ္တဝါသီးယိုနဝ်ꩻ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ပႂ်တမုဲင်ꩻ မဗေင်ႏမင်းတွမ်ႏထာꩻနေ။ လိုꩻဒုံ ကျိမ်ထာꩻ ကျိမ်ထာꩻ ဗေင်ႏမင်းဗာႏတဝ်းထာꩻ အဝ်ႏနေ၊ ဗေင်ႏမင်းဗာႏတဝ်းလွဉ် နခါ ပုဂ္ဂိုလ်ႏအမျိုꩻမုဲင်ꩻနောꩻ ဗေင်ႏမင်းဒါထာꩻ၊ ပုဂ္ဂိုလ်ႏအမျိုꩻမုဲင်ꩻ တဗေင်ႏမင်းဒါတဝ်းထာꩻ သလိုနောꩻ။ ဘုရာꩻဘာသာ ဘာသာစကား လိုꩻမျိုꩻ ကျိမ်ထီကျိမ်ထာꩻ လိုꩻသေငါလော၊ လိုꩻကဗေင်ႏမင်းဒါထာꩻယိုနဝ်ꩻ ကပွုန်ႏစံ ဝိပလ္လာသတရာꩻ 12 ပါꩻ တကင်ꩻတဝ်းဒွုမ်။ တရာꩻတွုမ်ႏမုဲင်ꩻပါꩻ၊ ဟဲ့ꩻတရာꩻတမုဲင်ꩻ ဝိပလ္လာသ။ ဝိပလ္လာသတရာꩻ အဝ်ႏတွုမ်ႏမုဲင်ꩻပါꩻ၊ 12 ပါꩻ။ သညာဝိပလ္လာသ၊ ဟဲ့ꩻတမုဲင်ꩻ ဝိပလ္လာသ၊ သညာလင်း သညာလဲဉ်း။ သညာယဲဒဲ အလင်းနီနာꩻ အလဲဉ်းခွေသီးနီနာꩻ။ သညာနဝ်ꩻ အလဲဉ်းလစ်ꩻပါꩻ။ သညာနဝ်ꩻ အလဲဉ်းနီနာꩻ အဝ်ႏခုမုဲင်ꩻမျိုꩻ၊ အမာတပါꩻ နီနာꩻသီးအမဲ့ ကအဝ်ႏလဲဉ်း ခွေသီးနီနာꩻသီး အမဲ့အနာယိုနဝ်ꩻ သညာလင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏခုမုဲင်ꩻပါꩻ၊ လစ်ꩻပါꩻ။ အလင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ ရုပ်တရာꩻ နာမ်တရာꩻသီးယိုနဝ်ꩻ အမွေးနေ မွေးတဝ်းနေ၊ မွေးတဝ်း။ ကွဲးကာတဲင်တဲ့ ခွေသီးနီနာꩻ ကအထီႏ ကအသေယိုနဝ်ꩻ ထီႏအမွေးနေ ထီႏအမွေးတဝ်းနေ၊ ထီႏဒဲအမွေး။ တမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ ထီႏနေ ထီႏတဝ်း။ နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻလင်းနဝ်ꩻ၊ သညာလင်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လင်းသီးတပါꩻ။ အနိစ္စယိုနဝ်ꩻ တအနေတဝ်း အနိစ္စ၊ အနေဒဲတမုဲင်ꩻ၊ အနေဒဲအနိစ္စ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သညာလင်းလ ခွေသီးနီနာꩻသီး သညာလင်းလ နဝ်ꩻလဲဉ်းတပါꩻနောꩻ။ နမာꩻ ခွေသီးနီနာꩻ ကသင်လရုပ် ကသင်လနာမ် ကသင်သင် ထံႏဗာႏခန္ဓာယိုနဝ်ꩻ အသက်သာနေ သက်သာတဝ်းနေ၊ သက်သာတဝ်း။ အဆင်ꩻရဲꩻနေ အချမ်းသာနေ၊ အဆင်ꩻရဲꩻတဲ့။ ဝဲကသ ခွေသီးနီနာꩻသီးယိုနဝ်ꩻ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻတဲ့ အသေငါနေ၊ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻတဲ့ ထီႏနေ၊ ထီႏတဝ်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ သညာလင်းတပါꩻနောꩻ။ အနိစ္စယိုနဝ်ꩻ သီးလင်းတမုဲင်ꩻ၊ လင်းတွမ်ႏနိစ္စ။ ဒုက္ခယိုနဝ်ꩻ လင်းတွမ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ လင်းတွမ်ႏသုခ။ ထာꩻဒုက္ခနဝ်ꩻ အနေတွမ်ႏထာꩻသင်္ခါရ၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဝေꩻလင်းထာꩻတပါꩻတဲ့။ နဝ်ꩻ ကကိုက်တမျိုꩻ တမုဲင်ꩻတဲ့၊ အနတ္တယိုနဝ်ꩻ လင်းတွမ်ႏအတ္တ။ အနတ္တနဝ်ꩻ လင်းတွမ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ လင်းတွမ်ႏအတ္တ၊ နဝ်ꩻတဲ့လင်း။ ခွေသီးနီနာꩻယို ရိုးတဲ့နီနမ်း၊ ရိုးတဲ့ခွေ၊ ရိုးတဲ့နာꩻ၊ ရိုးအမူ၊ ရိုးအခို၊ ရိုးတဲ့ယောင်အဝ်ႏ၊ ရိုးတဲ့နေ။ အမဉ်ꩻတပါꩻ ပရမတ်တရာꩻအနေႏ ဆိုနဝ်ꩻ အဗွေႏ ကရိုးရနာ အဝ်ႏနေ၊ အဲဉ်ထဝ်း။ အဗွေႏအဲဉ်ထဝ်းတဲ့ ခွေသီးနီနာꩻ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ၊ နီလိုꩻသီး ဘုရာꩻဘာသာ ကဲနာအာနဝ်ꩻ မန်းတယောက်၊ တောင်တယောက်၊ ပအိုဝ်ႏတယောက် ခန္ဓာယိုနဝ်ꩻ ထင်အဝ်ႏတွမ်ႏအဗွေႏနေ။ မနေ ခွာယိုကော အရုပ်သင် ခန္ဓာသင် အဗွေႏနဝ်ꩻ ထမ်းထိုးယူတွမ်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻနေ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အတ္တ၊ အနတ္တ အဗွေႏတဲ့ ထောင်းနဝ်ꩻ ထင်းအဗွေႏ အဝ်ႏနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သညာလင်းတပါꩻ နေနေ၊ အနတ္တယိုနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ လင်းဒေါ့ꩻအတ္တ။ နဝ်ꩻမ အကာႏဖြောင်တမုဲင်ꩻတဲ့ အကာႏဖြောင် အသုဘ၊ အသုဘ ထာꩻတတင်ႏတယ်ႏတောဝ်း ထာꩻတကရေတောဝ်း ထာꩻကရု ထာꩻတကာႏယိုနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻထာꩻသုဘ။ ယိုနဝ်ꩻ ထင်းတဲ့အတင်ႏတယ်ႏ၊ ထင်းတဲ့အကရေ၊ အထင်းတဲ့အနုင်ဟော၊ ထင်းတော့နဲ့။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻလင်းနော်၊ သညာလင်း။ နဝ်ꩻမ သညာလင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏခန်မုဲင်ꩻပါꩻနော်။ လစ်ꩻပါꩻ၊ အနိစ္စနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ လင်းဒေါ့ꩻနိစ္စ။ ဒုက္ခနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ သုခ။ အနတ္တနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ အတ္တ။ အသုဘနဝ်ꩻ လင်းဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ လင်းဒေါ့ꩻသုဘ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သညာဝိပလ္လာသ လစ်ꩻပါꩻ၊ သညာဝိပလ္လာသ လား ခန်မုဲင်ꩻပါꩻ၊ လစ်ꩻပါꩻ။ နဝ်ꩻမ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသတဲ့နဝ်ꩻ နေနေတဲ့။ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻယူႏမာႏ၊ တမုဲင်ꩻနော်၊ ဒိဋ္ဌိကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻယူႏ၊ ဝိပလ္လာသကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖောက်ပြန်ႏတပန်ႏ၊ အတပန်ႏတို့။ မဉ်ႏနေအောင်၊ ဟဲ့ꩻတမုဲင်ꩻ၊ ဟဲ့ꩻအတပန်ႏ၊ ဝိပလ္လာသ။ နဝ်ꩻလဲ့ အဝ်ႏယင်းလစ်ꩻပါꩻ နေနေ၊ ဗွိုန်နဲ့နဝ်ꩻဟော နေနေ။ အနိစ္စနဝ်ꩻ ဝွေꩻခါတပန်ႏနဲ့တမုဲင်ꩻ၊ နိစ္စ။ ဒုက္ခနဝ်ꩻ ယူႏလဲ့ သုခ။ အနတ္တနဝ်ꩻ ယူႏလဲ့ အတ္တ။ အသုဘနဝ်ꩻ ယူႏနဲ့မုဲင်ꩻ၊ သုခ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထာꩻယူႏမာႏ၊ အဝ်ႏခန်မုဲင်ꩻပါꩻ၊ လစ်ꩻပါꩻကျောင်ႏ၊ ထာꩻမုဲင်မာႏနဝ်ꩻ၊ သညာဝိပလ္လာသ ထာꩻမုဲင်မာႏတဲ့ အဝ်ႏလစ်ꩻပါꩻ။ အနိစ္စနဝ်ꩻ အမှတ်တဲ့ နိစ္စ၊ ထာꩻတမဲတောဝ်း ထင်းထာꩻမဲ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သညာလင်း။ နဝ်ꩻမ အယူႏမာႏ ဗွိုန်နဲ့နဝ်ꩻ နေနေ၊ ထာꩻအနိစ္စတဲ့ အယူႏမာႏတဲ့ နိစ္စ၊ အထင်းတဲ့အမဲ၊ ထာꩻတမဲတောဝ်း အထင်းတဲ့အစေ၊ ထာꩻတစေတောဝ်း အထင်းတဲ့အစေ။ နဝ်ꩻမ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသတဲ့ အဝ်ႏယင်းခန်မုဲင်ꩻပါꩻ၊ လစ်ꩻပါꩻတဲ့။ နဝ်ꩻမ အကာႏယင်း စိတ္တဝိပလ္လာသတဲ့၊ ထာꩻသေတဲ့၊ စိတ္တနဝ်ꩻ သꩻ၊ ကသေမာႏမာႏမီမီတဲ့ အဝ်ႏယင်းလစ်ꩻပါꩻတဲ့။ အနိစ္စယ သေတဲ့နဲ့မုဲင်ꩻ၊ သေတဲ့နိစ္စ။ ဒုက္ခယ သေတဲ့နဲ့မုဲင်ꩻ၊ သုခ။ အနတ္တယ သေတဲ့နဲ့မုဲင်ꩻ၊ အတ္တ။ အသုဘယ ခွေသီးနာꩻသီးယ သေတဲ့နဲ့မုဲင်ꩻ၊ သုဘ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ စိတ္တဝိပလ္လာသ သꩻလင်း၊ တမုဲင်ꩻလင်း၊ သꩻလင်းတဲ့နော်။ နဝ်ꩻမ သညာဝိပလ္လာသ လစ်ꩻပါꩻ၊ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသ လစ်ꩻပါꩻ၊ စိတ္တဝိပလ္လာသ လစ်ꩻပါꩻ၊ လစ်ꩻ သွံလင် 12၊ 12 နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻဝိပလ္လာသတရာꩻ 12 ပါꩻတဲ့နော်။ ဝိပလ္လာသတရာꩻ 12 ပါꩻယို ကော့ꩻတကင်ႏညာတဒွုမ်နမ်းကီး၊ ပအီနေကနမ်းလွုံꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အဗေင်ႏမင်းနေကထာꩻ။ လိုꩻကဗေင်ႏမင်းထာꩻနဝ်ꩻ ပွိုးတမုဲင်ꩻ၊ ဝိပလ္လာသတရာꩻအဝ်ႏနော်။ နဝ်ꩻက ဝိပလ္လာသတရာꩻယို ဒွုမ်မကူမအီထူႏမ၊ ဒွုမ်အီမုဲင်ꩻမအီပပြောက်အောင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ။ မဉ်ႏထွာရဟန္တာနဝ်ꩻ မ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသ၊ ဝိပလ္လာသ 12 ပါꩻနဝ်ꩻ ထူႏမလို့နော်။ ပေါႏသောတာပန်နဝ်ꩻ ပယ်ႏလꩻတမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့၊ ပယ်ႏလꩻဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသ၊ ယင်းဟူယင်းဟန်ႏလို့နော်။ 12 ပါꩻ ပယ်ႏလꩻလို့နေ၊ ပယ်ႏလꩻလို့တောဝ်း။ သောတာပန်တဲ့ ဗေင်ႏမင်းဒါနေထာꩻ၊ ဗေင်ႏမင်းဒါ။ သကဒါဂါမ်တဲ့ ပယ်ႏလꩻလို့နေ၊ ပယ်ႏလꩻလို့တောဝ်း။ နဝ်ꩻက သကဒါဂါမ်တဲ့ ဗေင်ႏမင်းဒါနေထာꩻ၊ ဗေင်ႏမင်းဒါ။ အနာဂါမ်ထာꩻ ပယ်ႏလꩻလို့နေ၊ ပယ်ႏလꩻလို့တောဝ်း။ အနာဂါမ်ထာꩻ ဗေင်ႏမင်းဒါနေထာꩻ၊ ဗေင်ႏမင်းဒါ။ နဝ်ꩻက ထိုင်တိုးရဟန္တာယိုနဝ်ꩻ သညာဝိပလ္လာသတဲ့ အဲဉ်ထဝ်းဒွုမ်၊ ထာꩻထင်းမာႏအဲဉ်ထဝ်း၊ စိတ္တဝိပလ္လာသ ထာꩻသေမာႏအဲဉ်ထဝ်းဒွုမ်၊ ဒိဋ္ဌိဝိပလ္လာသ ထာꩻယူႏမာႏလဲ့ က အဝ်ႏနော လိုဆိုလဲ့ ပထိုင်ထွာသွတ်ရဟန္တာကရိုꩻနဝ်ꩻ ကအလိတ်နဲ့ခွေသီးနာꩻသီးနဝ်ꩻ ဝိပလ္လာသတရာꩻ 12 ပါꩻယိုနဝ်ꩻ အဲဉ်ထဝ်းဒွုမ်။ ပကုဏဝါ မဉ်ႏထွာရဟန္တာဆိုနဝ်ꩻ ဝိပလ္လာသတရာꩻအဲဉ်ထဝ်းဒွုမ်။ မဉ်ႏထွာသွတ်ရဟန္တာနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းဒါနေဒွုမ်ထာꩻ၊ ဗေင်ႏမင်းဒါတဒွုမ်ထာꩻ။ နဝ်ꩻမ ပညာႏသီးသီးယင်းဟန်ႏ ပဘို့တပါပါ မဉ်ႏတန်မဉ်ႏကျော် ပထင်းရဟန္တာနဝ်ꩻ ပလီရီဝင်ꩻ နီဗွေႏထွာလဲဉ်းရဟန္တာနဲ့နဝ်ꩻ ယုံႏငါႏတဲ့ ရီပနဝ်ꩻဒါနဲ့ သုင်ꩻမပရိယာယ်တဲ့ ပညာႏသီးယိုနဲ့ နီဗွေႏဗေင်ႏမင်းနေထာꩻ ဟောင်းဗွေႏလီရီဝင်ꩻ မရောဗေင်ႏမင်းကဒွုမ်တကာ အခွေကဲထာꩻ ဗေင်ႏမင်းမဉ်ႏထာꩻသုင်ꩻမခါ နဝ်ꩻ တွမ်ႏကရိုꩻထွာလဲဉ်းရဟန္တာနဝ်ꩻ ဘို့ဘို့လီ အဟားနဝ်ꩻ မကြာဟားမဒူဟား ခွေဗေင်ႏမင်း မဉ်ႏတမုဲင်ꩻမီမကွန် အနထွာနေရဟန္တာတဒွုမ် ဗွေႏဗေင်ႏမင်းနေထာꩻ ထာꩻနဝ်ꩻ ထွာသွတ်ရဟန္တာနဲ့ ထွာတဒွုမ်နဲ့ မဘို့ဘို့ကျော်ကျားကနဝ်ꩻ သွိလီရီတ့တ့နဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းနေထာꩻ ဟောင်းဗွေႏနဝ်ꩻနေ ဗွေႏဗေင်ႏမင်းနေကထာꩻနဝ်ꩻ ထွာနေရဟန္တာ အတုံတုံခါနဝ်ꩻ မဉ်ႏနေ ဗွေႏဗေင်ႏမင်းနေကထာꩻနဝ်ꩻ ရဟန္တာမွေးတဒွုမ် ဝိပလ္လာသတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ပယ်ႏလꩻနဲ့ ပယ်ႏလꩻတဒွုမ်နဲ့ ပယ်ႏလꩻတဒွုမ်နဲ့နဝ်ꩻ နဝ်ꩻနဟာနဝ်ꩻ ပုထုဇဉ်သေပါလဲ့ မဉ်ႏလီရီတော့သတ်ပါနဝ်ꩻ ပညာႏသီးနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတထေးတောဝ်း။ မဉ်ႏနေ နီဗွေႏထွာလဲဉ်းသောတာပန်နဲ့ အမျိုꩻရီမွေးတောဝ်း မဉ်ႏမဲဉ်ရီလိုနဲ့ဟောနဝ်ꩻ မဉ်ႏမဲဉ်သေ ရဟန္တာမွေးတမွေးတောဝ်းနဝ်ꩻ ရီပါနဲ့မုဲင်ꩻ၊ ဗေင်ႏမင်းနေထာꩻဟော၊ ပဗေင်ႏမင်းတဒွုမ်နဲ့ထာꩻ တမုဲင်ꩻ၊ မဉ်ႏအဗေင်ႏမင်းနေကထာꩻနဝ်ꩻ တမွေးတောဝ်း။ မဉ်ႏမဲဉ်စဲစ်ဆေꩻရဟန္တာနဲ့ လꩻအနယ်ꩻတပါꩻ နေနေ နဝ်ꩻကမွေးသွူ တဲ့။ ထာꩻဗေင်ႏမင်းဒါယိုနဝ်ꩻ သံအဝ်ႏယင်းလစ်ꩻမျိုꩻလဲ့။ လစ်ꩻမျိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဓာတ်လစ်ꩻပါꩻ တညီမျှတောဝ်း သွေးတလီတညီတောဝ်းတဲ့ ဗေင်ႏမင်းကနဝ်ꩻလဲ့ အဝ်ႏတပါꩻနော်။ ခွေသီးနာꩻသီး ဓာတုက္ခောဘ ဓာတ်လစ်ꩻပါꩻ ဖောက်ပြန်ႏတဲ့ ဗေင်ႏမင်းထာꩻတဲ့အဝ်ႏ။ ယင်းနဝ်ꩻ ထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻဒျာႏ၊ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ဘူတပုဗ္ဗ ဒိဋ္ဌပုဗ္ဗ ဟွုန်ဗာႏဖူး ထီႏဗာႏဖူးဒီး တွေ့ဗာႏဖူးဒီး ဗေင်ႏမင်းထဲယင်း ဥပါဒါန် အစွဲလမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏဒီး။ ဗေင်ႏမင်းနုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏ အဝ်ႏ၊ နဝ်ꩻဒျာႏ ထာꩻဗေင်ႏမင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻ။ နမဂါ ထာꩻဗေင်ႏမင်းတမျိုꩻ ဗေင်ႏမင်းတမုဲင်ꩻဟဲ့ဒျာႏ လူႏ သီး မဉ်ႏဖေႏသေနေ တမျိုꩻမျိုꩻ တကျိုꩻကျိုꩻဒျာႏဒီး ဖေႏဗေင်ႏမင်းလို တွမ်ႏအဝ်ႏယို ခမ်းအဝ်ႏနဝ်ꩻဒီး ပလန်ဖေႏဗေင်ႏမင်းလို တနဝ်ꩻဒျာႏ အဝ်ႏတမျိုꩻနေနေ။ နမ ပုဗ္ဗနိမိတ္တ အတိတ်ထာꩻတာႏငါ ထွာဒျာႏအတိတ်ဒျာႏ ထွာဒျာႏတပေါင်းအနီꩻဒျာႏဒီး၊ အနာဂတ်ထာꩻတာႏငါ အီထွာလ နယိုနုဲင်းနဝ်ꩻ ဖေႏကသေဒီးဗာႏဒီး ကဖေႏဗေင်ႏမင်းတနဝ်ꩻဒျာႏ အဝ်ႏတမျိုꩻ လဲ့။ ထာꩻဗေင်ႏမင်းနေ အဝ်ႏတမျိုꩻနဝ်ꩻ လစ်ꩻမျိုꩻလဲ့နဝ်ꩻ။ နမ ခွေသီးနေနာꩻ ကဗေင်ႏမင်းနေ ထာꩻစံမဟာ စံမဟာတဝ်းယိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းနေ ဗေင်ႏမင်းတဝ်းနေ၊ နမ ခွေသီးနေ နာꩻသီးက အယူႏယိုနဝ်ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းတွမ်ႏတမုဲင်ꩻဟာ ဥပါဒါန်ဒျာႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏနေ ဓာတ်လစ်ꩻပါꩻ ဖောက်ပြန်ဒျာႏ အဝ်ႏ။ လူႏသီးဖေႏဗေင်ႏမင်းဒျာႏ အဝ်ႏ။ အနေ ယာနီ လိုꩻသီးယာ ယူႏမာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုနဝ်ꩻ ဗာႏခါ ထာꩻဗေင်ႏမင်းအလိုႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ယဝ်ငါ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယို ထာꩻတမုဲင်ꩻ ယဝ်ငါ ယဝ်နဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းထာꩻ ယဝ်လဲထာꩻနဝ်ꩻ ထွာဒိဋ္ဌိတပါꩻ။ ထွာတမုဲင်ꩻ နေရုပ်တရာꩻ နာမ်တရာꩻ အလောင်းယိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏထွာလဲ့က အလဲလဲထာꩻ ယဝ်တနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေ၊ ထွာခဲယို ပျက်ခဲယို ထွာခဲယို ပျက်ခဲယို။ နဝ်ꩻခါ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ နာမ်သီးသဖော်ဒျာႏ နာမ်သီးအတ္တမာသဖော်ဒျာႏ မဉ်ႏနေ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ယဝ်ဗေင်ႏမင်းနေနဝ်ꩻ မဉ်ႏနေ ယဝ်လဲထာꩻမဉ်ႏနေ မွေးတာ ပယူႏယဝ်လဲထာꩻခမ်ငါနေနဝ်ꩻ ထွာတမုဲင်ꩻ ထွာဒိဋ္ဌိ။ သဿတဒိဋ္ဌိ အတ္တဒိဋ္ဌိ သက္ကာယဒိဋ္ဌိနဝ်ꩻ။ ထာꩻနဝ်ꩻအဘိဝိနဝ်ꩻခါ ထာꩻနဝ်ꩻအနာမ် ထာꩻနဝ်ꩻအဝ်ႏဒျာႏ အနာမ်အဖုံႏတန် အဝိညာဉ်တန်နေနဝ်ꩻ ထွာဒိဋ္ဌိ။ ဗေင်ႏမင်းထာꩻနဝ်ꩻ ယဝ်ဗေင်ႏမင်းဘိတန် နဝ်ꩻခါ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းအခိန်ႏမာ ပေါ်မဲ့ဗေင်ႏဝီး တဲသေထာꩻဒျာႏ ဗေင်ႏမင်းနေ ဗေင်ႏမင်းတဝ်း။ မဲ့မဉ်ႏအသေနဝ်ꩻခါ ဗေင်ႏမင်းနေ။ နဝ်ꩻခါ ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုနဝ်ꩻ မဲ့သေတွမ်ႏတသေတဝ်း ခါကလဲ့ မဲ့ဗေင်ႏလိုလို မဲ့သေလိုလိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းခိန်ႏနဝ်ꩻဒျာႏ။ နီလိုꩻသီးယိုနေ တွမ်ႏယိုသီးကဗေင်ႏဗွိုန် ယိုသီးကဗေင်ႏ တမဲ့သေခါ ထိုင်ခါတာ သိုတာ မဲ့အဗေင်ႏတွမ်ႏအထိုင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏထာဝလောင်း ကျွန်တော်မဉ်ႏနေ ကျွန်တော်နဝ်ꩻ ဟဲ့ ထာꩻဗေင်ႏမင်း ဗေင်ႏမင်းခါနဝ်ꩻဒျာႏ။ နမ ထာꩻဗေင်ႏမင်းဘောအာနဝ်ꩻ ဗေင်ႏထာꩻကုတ်တဝ်းဒွုမ် ဖတ်တဝ်းပင်အောင်နေ။ ပထာꩻဗေင်ႏမင်းအာလို့နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဗေင်ႏကုတ်တာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းတမျိုꩻဒျာႏ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခရာနဝ်ꩻ ဝိပလ္လာသတရာꩻ မဉ်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻဒျာႏ ဗေင်ႏမင်းတပါꩻ ထာꩻဝိပလ္လာသမဉ်ႏဒျာႏ ထောက်တမဉ်ႏထောက်စထန်တန်းဒျာႏ ဗေင်ႏမင်းတဝ်းဒွုမ်။ နဝ်ꩻလဲ့ တပါꩻနဝ်ꩻ ပုထုဇဉ်တအနာလာလဲ့ ထာꩻကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ယဝ်မွေးတာ နာမ်သီးအသဖော်ရတာဒျာႏ။ ကာရဏာသေꩻပါꩻလဲ့ ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုနဝ်ꩻဒျာႏ အဝ်ႏလစ်ꩻမျိုꩻ။ ကာရဏာသေꩻလဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏဗေင်ႏမင်းအာအာ ငါထာꩻကရုဏာဒျာႏ ထာꩻဗေင်ႏကုတ်လတဝ်းဒွုမ်။ နဝ်ꩻလဲ့ သေꩻပါꩻလဲ့နဝ်ꩻ ခရာ နဝ်ꩻ ပါဆိုင်တွမ်ႏ လူႏသီး လွဉ်ပြလွဉ်ဖေႏအတိတ်တင်တော့ ကဗေင်ႏမင်းဗာႏထာꩻခရာ။ ပနေ စကဲင်း တကားအဝ်ႏတဖြာꩻလေ ကားတဖြာꩻ အုံနေ ထီခေါင်ထန်းဖျားဒျာႏ။ ပနေ ကင်းခါခန့်ခါနေ ခယိုနဝ်ꩻ ပေါ်ထီ ခိုးဒျာႏ ထီကနဲ မဉ်ႏလန်း အီလန်းဗာႏလေ တင်းထုံးဝါထုံး မူဒါ ဝတီနဝ်ꩻ ကောင်းချင်း ကောင်းချင်းနေ ကြာသိုး ကြာဝါနေနဝ်ꩻ အုံ ဧရာဝတီ ထီခေါင်ထန်းဖျား ထိုင်တိုးတဟာ ဗေင်ႏမင်းဟောဝ် ဆန်းထားဒျာႏနဝ်ꩻနေ။ ဗေင်ႏမင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ အလိုꩻဆပ်ဘွာ ကွန်ဘွာကဖြူ တနာတော့ လမ်းဖေႏဗေင်ႏမင်းဝွေꩻ လမ်းရိုꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻလေ အသုခ။ အလိုႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ အသုခနဝ်ꩻ သီးသေနာ သီးပဲနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အသုခ။ သုခနဝ်ꩻ သꩻချမ်ꩻသာ၊ အနဝ်ꩻ အဲချမ်ꩻသာတဝ်း။ ဝွေꩻဗေင်ႏမင်းဒျာႏ ဝွေꩻယူႏသꩻဟောဝ်တူဒျာႏနေ။ ခွေဗေင်ႏမင်းဆာဘွာ အသုခ ခွေကင်းနေတရာꩻရုံငမ်း ခါကင်းခဲတုပ်ပြီးတော့ လိုꩻဟောင်းနဝ်ꩻ ရိုꩻသားဒျာႏနေ။ မူဒါလဲ့ ကြောက်တနာ ထာꩻဗေင်ႏမင်း ခွေကဗေင်ႏမင်း အသုခ သီးပါမုဲင်ꩻပါမုဲင်ꩻ ပါရိုꩻဒျာႏ သꩻချမ်ꩻသာတဝ်း။ အီဆင်းရဲꩻဗာႏဒွုမ်က ပါရိုꩻဒျာႏ ပင်အောင်တိတိဒျာႏ သံတိုးနဝ်ꩻ သီးပါမုဲင်ꩻပါမုဲင်ꩻဒျာႏ ပါရိုꩻဒျာႏ ချမ်ꩻသာတဝ်း လမ်းနဝ်ꩻ အီမော့ထာꩻဒုက္ခ အီမော့ထာꩻယပ် တခါရိုꩻနဝ်ꩻ။ သံတိုးနဝ်ꩻ ထင်းဝွေꩻမော့ဝုံဆရာ တန်တပါꩻလေ ဝွေꩻလောက်နေ ခါဝွေꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်း ပသမ်ဟာ ဗေင်ႏမင်းသူထန်းကတာဝွေꩻဒျာႏ ဗေင်ႏမင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻလေ ဗေင်ႏမင်းချမ်ဆာဘွာ တနာတော့ လမ်းဖေႏဗေင်ႏမင်းကသွန် အလန်တော့ငေါ်တော့ အသုခနုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏ။ အော် နဝ်ꩻခါ အဓိပ္ပါယ်နုဲင်းမုဲင်ꩻတနဝ်ꩻ ဝင်ရိုꩻကဲကသွန်နဝ်ꩻ အီဒုက္ခကဲ တင်းကယူႏ ဝင်ရိုꩻကဲ ပနောက်နေ။ မွေးတဝ်းတကားလေ နဝ်ꩻ တကာလောင်း ကအုံတထာꩻ ဧရာဝတီ ထီခေါင်ထန်းဖျား ကအုံကမာတွမ်ႏသုံးပဲသူနဝ်ꩻ တခေါ့မွေးပေးပေးနဝ်ꩻ အဝ်ႏဝွေꩻ သင်ထွာတမ်းလိုက်လေ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻမွေးနဝ်ꩻ။ တခေါ့မွေး၊ အနေ တခေါ့မွေးနဝ်ꩻ ပါဠိဟဲ့ အမ္ဗ ဟဲ့တမုဲင်ꩻ အမ္ဗ။ အလာသူပသုံးမွေးတနေ အမ္ဗမူလေနဝ်ꩻ သရက်ပင်ရင်း၌။ အနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻပြန်ဗမာ အဓိပ္ပါယ်တမုဲင်ꩻ တခေါ့မွေး၊ အ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ တခေါ့မွေးအကဲ။ သု သူကရောနဝ်ꩻ သုဝဏ္ဏံ ထမ်ဖုံနဝ်ꩻ သူကရောနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ ထမ်ဖုံနဝ်ꩻ ထမ်ဖုံ။ အသုနဝ်ꩻ အ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ တခေါ့မွေး၊ သုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ ထမ်ဖုံ။ ထာꩻကရောနဝ်ꩻ ခနေဟိ တူးလော့ အလေခူးသော်လိုက် အဝတ်ဖားဖမ်းဖေႏတိတ်ပဲပင်အောင်နေ။ ရမုဲင်ꩻ နာꩻသင်ထွာ နာꩻလောင်းဝဲငို့ တခေါ့မွေးပင်အောင်တမွေး နာꩻထွားတန်တခူးတန် တခေါ့မွေးခလာနဝ်ꩻ အဝ်ႏခံဖုံကို အလိုႏဖေႏပင်အောင်နေ အဆိုင်ပေါ်စီဒီမှာ အသုခ သင်ခုံးထွာ တခေါ့မွေး ခူးလော်နေ။ အသုခနဝ်ꩻ လူႏသီးဖေႏ အန်တဝွေꩻ သင်ထွာ အသိုးပလုံးထဲ အပလုံးနဝ်ꩻ တခေါ့မွေးတန် တခေါ့မွေးသီး အဝ်ႏတမွေးဒျာႏ အဝ်ႏတမွေးတဝွေꩻချားခလာ သင်ကျုံးဒျာႏ မော့ဒျာႏ သင်ခံဖုံနေနဝ်ꩻနေ။ ထာꩻဗေင်ႏမင်းနုဲင်းနဝ်ꩻ လူႏသီးဖေႏဒျာႏ။ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ လူႏသီးဖေႏဗေင်ႏမင်းနုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏ အဝ်ႏတပါꩻဒျာႏ၊ မင်းထိုင်ပါလောင်းလံဒျာႏ အဝ်ႏအတန်ဒျာႏ ဟနာနေ ဒုက္ခရသမ်အာနာမဉ်ႏနေ ကပါꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏ ကျောင်ꩻမိဉ်ႏဟောတမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခရာႏတဲ့၊ ခွေသီး နီနာꩻသီးတဲ့ ခွေတဲ့ ဗေင်ႏမင်းပါတဲ့ ဗေင်ႏမင်း ဗေင်ႏမင်းဗာႏ ထာꩻခရာႏတဲ့နဝ်ꩻ အသေတဲ့ အနမ်းယိုယို ဗွေႏဘုရာꩻဘာႏသာႏတဲ့ ဖေႏကနာꩻဗာႏ ကျုံꩻကျုံꩻတရာꩻ မိဉ်ႏသေဗာႏ ကျုံꩻကျုံꩻတရာꩻနဝ်ꩻမ မွေးနေအောင် ရေအောက်ရေသားတဲ့ ဖေႏကသေ၊ ကံရေကြောင်ꩻရေသားတဲ့ ဖေႏကသေ အကျောင်ꩻရင်ꩻထိုထို မွေးနေ နီဗွေႏဖရာꩻသီးတရာꩻ ဆုံးဆုံးယိုယိုတဲ့ ဖေႏကသေ၊ ဘဲဘဲတဲ့ ဖေႏကသေ၊ ယဉ်ယဉ် ဒါန သီလ ဘာဝနာ အခရာႏ ကျုံꩻကျုံꩻနဲ့ ဖေႏကနာꩻဗာႏတဲ့ ဝွေꩻကျင်ꩻအနာႏရနော် အီဟောဖေႏ ဗေင်ႏမင်းသူချက် ဆီသူခါ ဖရာꩻတမုဲင်ꩻ ဗေင်ႏမင်းသူသူ ဆန်းဆန်းရ ခွေသီးနီနာꩻလဲ့ပါမုဲင်ꩻတဲ့ ဗေင်ႏမင်းသူတဝ်း ဘဲကောင်းတဲ့တော့ နီဗွေႏဖရာꩻပင်တော့ အကျိုꩻအလက်ထက်ခါ ကရိုꩻနဝ်ꩻ သာဝတ္ထိခမ်းကို အဝ်ႏပိုင်စိုးဒါ ကောသလယိုနဝ်ꩻ ကောသလတိုင်း ကောသလခမ်းယိုနဝ်ꩻ အမိဉ်ꩻကောသလခွန်ဟော်ခံꩻ၊ အမိဉ်ꩻပါမုဲင်ꩻ ကောသလခွန်ဟော်ခံꩻ ကတွိုႏအထွာနီ ကဗိုႏလူကျင်ꩻ ကဗွေႏတပဲ့လဗွေႏမိဗာႏလသတ္တဝါတဲ့ တွိုႏတနာ ဗေင်ႏမင်းကန်ထာꩻ ခါအီလီနဲ့ တလီတဝ်းအခိန်ႏခါ အာရုဏ်ကထန်ႏကျာအခိန်ႏခါနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်း ဆန်းဆန်းပြားပြား ကန်ထာꩻ 16 မျိုꩻတဲ့ ဗေင်ႏမင်းကန်ထာꩻ ပါမုဲင်ꩻမျိုꩻ 16 မျိုꩻ၊ ဒါကြောင့် ဗေင်ႏမင်း 16 မျိုꩻလို့တုန်းတဲ့ ဗေင်ႏမင်းဆိုတော့ ဗေင်ႏမင်းထာꩻကမင်းယိုနဝ်ꩻ ထာꩻအီလီနဲ့ တလီတဝ်းအခိန်ႏခါနဝ်ꩻ ဟဲ့ မိုးသောက်ခိန်ႏခါနဝ်ꩻ မွူးအာရုဏ်ကျာထန်ႏအခိန်ႏ နီဗေင်ႏမင်းခိန်ႏနဝ်ꩻ ကိုက်မိဉ်ႏဒျာႏတဲ့နော်။ အဲဒါ ကောသလခွန်ဟော်ခံꩻတဲ့နဝ်ꩻတဲ့ အဟာနဝ်ꩻတဲ့ ဗေင်ႏမင်းထူႏချန်တနာ တော့ မင်းကြီးမဟာ လင်ငမ်းဖြာတဲ့ ဖြီဖြောင်းတငါ အနာဂတ် 16 ချက် တနာဖြာ အဗွေႏဗေင်ႏမင်းထူႏ အဗွေႏလင်ငမ်း အဗွေႏလင်သဝါးနေကန် ဗေင်ႏမင်းကျောင်ꩻ ခမုဲင်ꩻမျိုꩻ 16 မျိုꩻ တက်တဲ့ ဗေင်ႏမင်းကသူတဲ့ သဝါးဖုတ်မဲ့တဲ့ သေဗေင်ႏချတဲ့ တလားတဒွုမ်တဲ့ လွေꩻထန်ႏကျန်တနာ မွူးကထုံးလေ စေတန်ကဟဲ့ဒန် ပုဏ္ဏာꩻ ဟဲ့ဒန် ပုရောဟိတ်ဖုံႏတဲ့ အံႏကျက် အံႏတွက်ခနာꩻစပ် အံႏတွက်ခနာꩻတားဒျာႏ ဗေင်ႏမင်းတဟာနဲ့ယို မင်းထန်ႏနဝ်ꩻနဲ့ ပါလတဲ့ ခွေနဝ်ꩻ အသက်အန္တရာယ် အဝ်ႏဒျာႏမကမကောင်း ပါလတဲ့ ခမ်းထီ အသက်အန္တရာယ် အဝ်ႏမငမကောင်း နမွေးတဝ်းတဲ့ မိဖရာꩻသီး ဆွေရံဖုံႏ အန္တရာယ် အဝ်ႏဒျာႏမကမကောင်း သေခမ်း ပုဏ္ဏာꩻသီးနဲ့နဝ်ꩻ ပုဏ္ဏာꩻသီးတဲ့ တွက်ခမ်းချက်ခမ်း တွမ်ႏဝွေꩻသီးထာꩻဒါ တွမ်ႏဝွေꩻသီးထာꩻသေတဲ့ ပုဏ္ဏာꩻသီးနဝ်ꩻ တဒါတဝ်း တသေတဝ်း မိဉ်ႏလိုကနဝ်ꩻ ငါထာꩻဗေင်ႏထန်ႏ ခွေဒေါ့ꩻဗာႏ သီးလန်လန်သီးနဝ်ꩻ မိဉ်ႏညာ ဖွဲ့ဒါတခါ ဖွဲ့သေတခါ မိဉ်ႏလိုကနဝ်ꩻနော် ထာꩻအနေသေ ခွန်ဟော်ခံꩻသီး အလဒါတခါတဲ့ သေတဝ်းနဝ်ꩻတော့ ပုံသား အဲဒါ ပုဏ္ဏာꩻသီး လျှောက်ခန်းနုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ နီဗွေႏ ဗေင်ႏမင်း နီဗွေႏ ဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ကြမ်းနဝ်ꩻဗွေႏတဲ့ ဗေင်ႏမင်းတဲ့ ကြမ်းနဝ်ꩻ နီဗွေႏ အသက်အန္တရာယ်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ၊ နီဗွေႏ ခမ်းထီ အန္တရာယ်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ၊ ပိုမာဖုံႏ လမ်းသားဖုံႏ ဆွေရံခမ်း အန္တရာယ်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ သနဲ့ဗွေႏ။ ဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ အန္တရာယ်တန်နာ အို သင်တော့ ပါနဝ်ꩻတဲ့ ခွန်တန်တဲ့ ယိင်ငမ်းငမ်း ယိင်သဝါးသဝါး ပါနဝ်ꩻက ခွေထာꩻဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ကူယာတလတဒွုမ်ကောင်း ပါလတဲ့ ခေတလတဒွုမ်ကောင်း ပုဏ္ဏာꩻသီးဝွေꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်းသနဲ့ ခွန်တန်ဒျာႏကျာ နီသွဉ်းသီး ကဒါဒျာႏ ပညာႏယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏယပ်နဲ့ မာꩻယပ် မိဉ်ႏခဲင်းနဲ့ မာꩻခဲင်း မိဉ်ႏကြမ်းကျာနဲ့ မာꩻကြမ်းတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏခေနွောင်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ယတြာခေနဝ်ꩻ သွဉ်းသီး အမာꩻဒါဒျာႏဗွေႏ အို လျှောက်ခန်း ပါနဝ်ꩻတဲ့ သီးယတြာခေမိဉ်ႏဒါ သီးကူယာခေမိဉ်ႏဒါ ကတော်ဒျာႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏအပ်ကျာသီးတဲ့ ဟောင်း နုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ သီးကျိုꩻကျာလို့သီးဒျာႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ သီးခေလို့သီးလား သင်လို ပါနဝ်ꩻတဲ့ ပုဏ္ဏာꩻနဝ်ꩻ လျှောက်ခန်း ခွန်ဟော်ခံꩻ နီဗွေႏ ထာꩻဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ကြမ်းနဝ်ꩻတဲ့တော့ နီသွဉ်းသီး အီခေဗာႏယတြာ ခေဗာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ နီသွဉ်းသီး အီပူဇော်ဗာႏယဇ် အီပူဇော်ဗာႏလူ ဖိုးနဝ်ꩻတဲ့ ထူဗာႏလစ်ဗာႏ ပနာႏလစ်ဗာႏ သေလစ်ဗာႏ ထာꩻသာတမျိုꩻတမျိုꩻနဝ်ꩻ ထူလစ်ဗာႏလစ်ဗာႏ သုစုအမွန် ထူအမွန် သွီတဲ့တော့ နီသွဉ်းသီး အီပူဇော်ဗာႏယဇ် အီပူဇော်ဗာႏလူ အီခေဗာႏယတြာနဲ့နဝ်ꩻဗွေႏ လျှောက်နဝ်ꩻတဲ့ နာꩻသီးကဟဝ်အတွိုင်ꩻ နာꩻသီးကဒါ ကသေအတွိုင်ꩻ အလိုနုဲင်းမုဲင်ꩻတဲ့ သီးဆောင်ရွက်တဲ့ အလိုသီးနဲ့နဝ်ꩻတဲ့ အပ်ခန်းပုဏ္ဏာꩻ၊ အဝ်ႏဒျာႏ ပုဏ္ဏာꩻသီး ဖိုးထုံးလင်ꩻခန်း ပနာႏထုံးလင်ꩻခန်း သေထုံးလင်ꩻခန်း ဆာင်ကျွီလင်ꩻခန်း ဟော်တလင်ခန်းငါ အပလုံးအပလင် အငေါဝ်းတဲ့ သင်ကျာ ညုပ်ညုပ်ညက်ညက် ဖိုးလဲ့ မာꩻမကောင် ပနာႏလဲ့ မာꩻမကောင် သေလဲ့ မာꩻမကောင် ထာꩻဆောင်ထာꩻဆာ တမျိုꩻတမျိုꩻ လစ်ဗာႏလစ်ဗာႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻလင်ꩻတ အမာတန် နင်ႏမိဖရာꩻ ကဖွာဒျာႏ မလ္လိကာ နင်ႏဖွာလင်ꩻ ဟော်တလင် လင်ငါ ခိပတလင်ကျန် ဖိုးဖုံႏ ပနာႏဖုံႏ သေဖုံႏ လိုꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဖိုင်ကရိုင် ဖိုင်ကလိုင်နင် လွေꩻနဝ်ꩻတဲ့အဝ်ႏ လွေꩻထန်ႏတဲ့အဝ်ႏ ကျွီလင်ꩻဖိုး ကျွီလင်ꩻပနာႏ ဝါလင်ꩻနဲ့ ထာꩻဆာအမျိုꩻမျိုꩻ ဟော်တလင်ဖို့နဝ်ꩻ ဖွာကျန်လိုꩻလန်လန် ထွားထီႏနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ မလ္လိကာနင်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻလျှောက်ခွန်ဟော်ခံꩻ ဟန်ႏဆာယို ကမလဲဉ်း ထူးခြားငါနဲ့ဗွေႏ ဟော်တန်ချာငါနဝ်ꩻ ဖိုးနဲ့မကောင် ပနာႏတဲ့မကောင် ထာꩻဆောင်ထာꩻဆာ မာꩻဝါလင်ꩻတဲ့ ဟော်တလင်ဗွေႏ ယိုအကျောင်ꩻ အဝ်ႏပီမုဲင်ꩻ လတ်လိုက်ခစံမန်စင်ငါနဲ့တော့ ထိုင်းလျှောက်ခွန်ဟော်ခံꩻ နင်ႏတန်မိဖရာꩻဟွေ ဟန်ႏဆာယိုနဝ်ꩻ ခွေဗေင်ႏမင်းဆန်းငါထာꩻတဲ့တော့ ရူးတခဲင်း နာꩻထန်ႏလသေထွေ နာꩻတဲ့ နာꩻတခဲင်းသဝတဝ်း နာꩻတခဲင်းသေတဝ်း အက နီဗွေႏထွာတမုဲင်ꩻ ခွေဗေင်ႏမင်းဆန်းငါထာꩻ ခွေဗေင်ႏမင်းကြမ်းငါထာꩻ တဲ့တော့ ကအံႏ ပုဏ္ဏာꩻတွက်သီးကစပ် တွက်ဝွေꩻသီးကတားတဲ့တော့ ကထိုင်းငေါဝ်းယိုနဝ်ꩻ ကအလိုႏခေယတြာ ပုဏ္ဏာꩻသီး အီခေယတြာတဲ့တော့ အီလန်ဗာႏ တွမ်ႏဖိုး တွမ်ႏပနာႏ တမျိုꩻ လစ်ဗာႏလစ်ဗာႏယိုနဝ်ꩻ အီခေယတြာသနဲ့ ပါနဝ်ꩻတဲ့ နီဗွေႏ ကအီမာꩻ အီခေယတြာ ကအီခေတဲ့ ထာꩻဗေင်ႏမင်းနဲ့ယိုနဝ်ꩻ နီဗွေႏ ရီထွူလဲဉ်း ပုဏ္ဏာꩻအတန်သွတ်နဲ့ ကွင်းကလောကအလောင်းခမ်းယိုနဝ်ꩻ အဒါလိဝင်ꩻ အသေလိဝင်ꩻ အတိတ်ခါ အနာဂတ်တငါ ပစ္စုပ္ပန်ကခါယို ကာလသွံပါꩻ ကထီႏထန်ႏ ဆရာႏဒျာႏ ပုညအတန်သွတ်နဝ်ꩻ နီဗွေႏ ခွန်ဟော်ခံꩻ လွေꩻလျှောက်ထွူလဲဉ်းကော နာꩻကတော်ဒျာႏ ပုညအတန်သွတ်နဝ်ꩻ ပါမုဲင်ꩻ ပုညအတန်သွတ်နဝ်ꩻ အလန်ဗွေႏတော့ ကထီႏတဲ့ အတိတ် အနာဂတ် ပစ္စုပ္ပန်ကခါ ကာလသွံပါꩻ ကသေငါဒျာႏ အဝ်ႏနီဗွေႏဖရာꩻဒျာႏလွုမ်ꩻသနဲ့၊ မာꩻကလုမာꩻကလာမွန်းတဝ်းထာꩻ လွေꩻထီႏဒင်က နီဗွေႏဖရာꩻပင်တဝ်းအထဲ လဒင်က နီဗွေႏဖရာꩻသီးငေါဝ်း အဝါဒနဝ်ꩻမ နီဗွေႏဖရာꩻ မိဉ်ႏလိုနုဲင်းမုဲင်ꩻ မိဉ်ႏခဲင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ နီလင်ꩻဗာႏ နီဗွေႏဖရာꩻငေါဝ်း ပုညအတန်သွတ်နဝ်ꩻ အငေါဝ်းနဝ်ꩻလဟဝ်သနဲ့ ထိုင်းဖေႏကြံဉာဏ်နဲ့နဝ်ꩻ တဲ့ အွဉ်ႏထန်ႏခန်း ကျောင်ꩻနဲ့ လျှောက်ခန်း နီဗွေႏဖရာꩻ ဗွေႏကျောင်ꩻဖရာꩻ ဗွေႏအဝ်ႏဟန်သဟာ အဟမကြား ကစင်ႏကဗေင်ႏမင်းထန်ႏငါႏထာꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏ ပလဒၢ ကစင်ႏအသက် အန္တရာယ် အီႏအဝ်ႏမကောင်း၊ ပလဒၢ ကစင်ႏခမ်းထီယိုနဝ်ꩻ အန္တရာယ် အီႏအဝ်ႏဒျာႏမမကောင်း၊ ကစင်ႏနင်မီးဖရာꩻဖုံႏ ကစင်ႏကွေး ကစင်ႏလမ်း ကစင်ႏပို ကစင်ႏလီ တစူးစူး တမျိုꩻမျိုꩻ အီႏမော့ဒျာႏမ အန္တရာယ် အီႏမော့ဒျာႏမဖေးမကောင်း ဗွေႏ။ ကစင်ႏဗေင်ႏမင်း ကဟန်သနာယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏစၢၢ်တသူစီဖြတ်သနဲ့။ လဝ်ခုနဝ်ꩻခမ်း ထိုင်လဝ်ခုနဝ်ꩻခမ်းတဲင် ထိုင်လဝ်နီဗွေႏဖရာꩻတဲင် နီဗွေႏဖရာꩻ လိုဖေးဖေးမုဲင်ꩻ၊ တကာႏလိုꩻကဗေင်ႏမင်းသနာ ကဵင်လဝ်နုဲင်းမုဲင်ꩻဖေးမုဲင်ꩻ။ ဗွေႏနဝ်ꩻတဲင် ပထမ ကစင်ႏကဗေင်ႏမင်းနဝ်ꩻ ဗွေႏ ဖိုးဖြိုင်တန် လစ်ꩻဗာႏ ဖိုးဖြိုင်တန် လစ်ꩻဗာႏယိုနဝ်ꩻတဲင် အတဖဲ့ꩻတွမ်ႏတဖဲ့ꩻတဲင် ဗေင်ႏကအီႏနဲလဝ်း ဗေင်ႏကအီႏဒံလဝ်း ဗေင်ႏကအီႏဟုသူလဝ်း၊ ပအီႏတုတု ပအီႏတုတု သမ်လွင်ချာယင်းဒဲး ဗွေႏ။ နန အတိတ်ထမုဲင်ꩻနဲ ဗွေႏ။ အတိတ်ထမုဲင်ꩻနဲ။ နဲ ပစံးနံနာ စံးမီး ဗေင်ႏမင်း ဗေင်ႏမင်းထီဖိုနဲလဝ်း၊ ငမ်းနဲ ငမ်းတွန်နဲ၊ ပစံးအတိတ် တဟောဝ်တဝ်းလွန်လွန်ဒဲးနဲ။ တကာႏလိုꩻ ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ တကာႏလိုꩻ တမယို မာꩻထမုဲင်ꩻ၊ ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုနဝ်ꩻ ခွေစူးလဲ့ တထွာတဝ်း။ တကာႏလိုꩻ ခွန်ဟော်ခံစူးယိုလဲ့ တထွာတဝ်း။ မဉ်ႏထွာ ထမုဲင်ꩻခါနဲယိုနဝ်ꩻ ထွာဒဲးအတိတ် ထွာဒဲးတပောင်းဒင်တဲင် တၢ်ဆဲးတနီꩻခါ သာသနာႏမီးထဝ ခိန်ႏခါ သာသနာႏမီးထဝ လိုလဲန်သု မဉ်ႏတၢ်ခိန်ႏခါသုကိုနဝ်ꩻမ တကာႏလိုꩻ ကဗေင်ႏမင်းဒျာႏထာꩻယိုနဝ်ꩻ အီႏသင်ထွာသနဲ။ ထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻ ဗွေႏဒဲး။ ထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ ထိုင်လဝ် နီဗွေႏဖရာꩻနဲနဝ်ꩻ နီဗွေႏဖရာꩻ လိုဖေးချာ မတ်တောင်ခါ နီမင်မဟာငါးသိင် သာသနာႏမီးထဝ ဘွန်ထိုဗုဒ္ဓဘင်ထိပ်ပဲ လိုꩻကၢ်ခရကဲ ခွန်ယုတ်ကၠိ တွင်းတွဲဆဲးသုနာ ခွန်စီ မင်ꩻကျင်ꩻတရာꩻဖုံႏ မင်ꩻကျင်ꩻတရာꩻ 10 ပါꩻ သင်္ဂဟတရာꩻ လစ်ꩻပါꩻ ဗွဲတဒုံနမ်းကီ အီႏတဒုံနမ်းလော ခွန်စီဖုံႏဒဲး အကျင်ꩻတရာꩻတကၠိ တဒုံမီးတကၠိ ခွန်မုတ်ကၠိ ခွန်လူင်ကၠိ ဒုံသုနဝ်ꩻဒဲး ခမ်းထီဖုံႏယို အီႏခွန်ကတ် ရာဇာမင်ꩻမြတ် အုပ်ကၠိနဲ ကျိုင်းအိုင်ပဲ လိုꩻကျင်ꩻတရာꩻ နီရပ်တရူတဝ်း ဝင်ꩻရပ်တရူတဝ်း ခမ်းတွိခမ်းကွန် ခမ်းနဝ်ခမ်းဖင် အင်္ဂလိပ်ခမ်း ကလာꩻခမ်း ခဲခမ်း ခမ်းမမုဲင်ꩻ တရူတဝ်းဒဲးတဲင် နီလိုꩻစီနာ အကျင်ꩻတရာꩻနဝ်ꩻ အီႏကိုင်လော လီဖဲလေသာ ဒုက္ခလဝ်း ဆံပါ နမ်းကျင်ဗွိုန်ပဲခွါ ဒုက္ခငါး ချမ်ꩻသာႏသာ ခမ်းလော့တဝ်း ထာꩻသုမ်းကိုင်အာ နီလိုꩻစီ အကျင်ꩻတရာꩻ ကထိုင်းကိုင်ဒဲးတဲင် သီလအဲၣ်ထဝ်နမ်းကီ သီလထိုင်း အီႏတဒုံနမ်းလောင် တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ထုံးရုပ်လဝ်း ထုံးနဲလဝ်း ကြောက်တာလဝ်း အမ်းနုံလဝ်း ထိုင်းထွာလဝ်းနနဝ်ꩻဒဲးတဲင် နီလိုꩻစီ ထိုင်းတဟောဝ်တဝ်းဒဲး ကိုးကျောင်ꩻဟောဝ်တဝ်း၊ ကိုးကျောင်ꩻ ထိုင်းတဟောဝ်တဝ်းဒဲး လူစီဒဲး ဟောဝ်တဝ်း၊ လူစီ ထိုင်းတဟောဝ်တဝ်းဒုံကရူဒဲး လူကပၢၢ်ခမ်း လူကပၢၢ်ထီ လူကပၢၢ်ဒဲးတလီ ကဲသူဖုံႏဒဲး အခိန်ႏမင်းမင်းဒဲး လော့ဖေႏတဝ်းဒုံ ခမ်းခေါင်းလင်ခမ်းထာဒဲး ဖန်ဆဲမုဲင်ꩻ ခမ်းခေါင်းလင်ခမ်းထာ နော် ခမ်းလော့တဝ်း ထာꩻသုမ်းကိုင်အာ မဉ်ႏလော့လဲ့ ခါတန်တချောင်း မဉ်ႏလော့ဒဲး လော့တမုတမာ ထာꩻချောင်းလဲင်လီနံယွန်းနော်၊ ထီတန်လဲင်မု ထာꩻလဲင်သုလဲင်သာ မဉ်ႏထွာဒဲး အိန္ဒိယခမ်း အခေါ်ထၢင်ကယိုနော်၊ ထီခုံကံကါနနဝ်ꩻ ကဘုတ်တန် ထီတန်လငါဒဲင်တဲင် ထီခုံဖန်းဒဲး သွိုလမ်းဒဲး ပြုံးပြုံးပြားပြားလမ်း ကွိုက်ပြစ် လိုꩻသီ ဒေါ့နေအရဲ မဉ်ႏတန်ဒဲး တန်မရေမရာ။ ယခမ်းခမ်း မဉ်ႏနုဲင်းဒဲး ဆိုမာလီ နဲင်ႏငံႏ မဉ်ႏနုဲင်း သိုနဝ်ꩻ ခမ်းလော့တဝ်း ထလာသိုပ်လီနတ်နေ။ တလော့တဝ်း အရပ်ဒဲး သမ်တလော့တဝ်း၊ ကလော့ဗာႏ အရပ်ဒဲး သမ်လော့တမုတမာ၊ လော့တဝ်းငါႏလာလာနဝ်ꩻဒဲး သမ်ထွာကံ အန္တရာယ်၊ လော့လော့ငါႏခါနဝ်ꩻဒဲး သမ်ထွာကံ ထမုဲင်ꩻ အန္တရာယ်။ ပခမ်းတန်ဒဲး သမ်လိုခမ်းထဲ မဉ်ႏနုဲင်း ခမ်းမဉ်ႏတလော့တဝ်း သမ်လိုသင်ခမ်း အရော့နေ လော့တဝ်းတမျိုꩻမျိုꩻ မဉ်ႏနုဲင်း မဉ်ႏလော့လဲ့ ခါတန်တချောင်း အီႏထိုဟမ်း လောင်းမွုသော့ဆား ကော့မာလၢႆးသာလတဝ်း ထီအရာစံ အီႏထိုမာ မိတ်မုခ်ခွါလျာဘိုမညီ ဥတုရာသီ တမဲန်ႏဒုံ ကဲန်အာသုမ် လိုꩻကူစၢစၢ လိုပ်မာကရၢဒုက္ခ ငါကပဵၼ် သတ္တဝါ အီႏဒုက္ခ စုံဖဲသွင်လွာ် တကာႏနော်။ အနဝ်ꩻ ဖိုးဖြိုင် လစ်ꩻဗာႏ အီႏနွိုင်လဝ်းနဲ့ တနွိုင်တဝ်းဒဲင်တဲင် ဆုတ်ချာယင်း အထိတ်ပဲ။ မဉ်ႏတိုတနီꩻခါ သိုနဝ်ꩻ ခွန်စီ မင်ꩻကျင်ꩻတရာꩻ ထုံးတတုတမုခိန်ႏခါ သာသနာႏထုံးထဝ သွေ့ခိန်ႏခါ သိုနဝ်ꩻ နီလိုꩻစီဒဲး ကျင်ꩻတရာꩻကိုင် ခွန်စီဒဲး မင်ꩻကျင်ꩻတရာꩻကိုင် ကျင်ꩻတရာꩻကိုင် ဒဲင်လဝ်းနွိုင်နွိုင်ဒဲင်တဲင်နော် တိုင်တိုင်သုကိုနဝ်ꩻ ခမ်းဒဲး အီႏလော့နဲ့ တလော့တဝ်း၊ မဉ်ႏလော့ဒဲး လော့တမုတမာ၊ မဉ်ႏတလော့တဝ်းဒဲး လော့တဝ်းမရေမရာ၊ မဉ်ႏတဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏဟောဝ်ဒဲး တခဝ်နဝ်ꩻ သမ်ညါ အီႏလော့သွီလိူဝ်လိူဝ်ဒဲး ခမ်းနဝ်ꩻ ဖန်းသွံချာယင်းဒဲး။ ခမ်းနဝ်ꩻ ဖြိုင်ဒုံဒုံဒင်ဒင် ဖဲ့ꩻဒုဖဲ့ꩻကွမ်း ဖဲ့ꩻနဝ်ပန်သင်ဘိုၼ်နဲ့ အီႏလော့လော့ လိုခါဘုတငါထူးနုဲ ခမ်းသမ်တလော့ထွာဒဲးတဝ်း လၢႆသာတငါ အီႏလင်ထမ်း အနမ်းထူးအစီအီလေ ထိုင်ထီၣ်လၢ်ရိုးကနဝ်ꩻဒဲး ခမ်းဒဲး သမ်လော့ထွာဒဲးတဝ်းဒုံဒဲး။ နနဝ်ꩻ မဉ်ႏတို သာသနာႏထဝမဟာငါ နီခမ်းတရူတဝ်း ဝင်ꩻခမ်းတရူတဝ်းသန့ မဉ်ႏနုဲင်း နနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ။ ခမ်းအီႏခွင်လွန်ဒျာႏ၊ မဉ်ႏလော့ဒဲး လော့တမုတမာဒျာႏ၊ လော့ဆီဒဲး ထွာဖေ လော့အာလငါဒဲး ထွာဖေ ကရိုဒျာႏ။ ခမ်းလော့သွုနဝ်ꩻ ညီဒျာႏ။ နနဝ်ꩻ အထိတ်ပဲလနဲ့နော်။ နမ ထွာဝင် လိတ်စံလ ပငါပရာꩻနော် နသင်္ဃရာဒဲး ဖေက ဖေငါတော့မဆုံး နမ ပလောင်ပငါပရာꩻနော်။ အီႏနွိုင်အီႏဖြိင် ဖိုးဖြိုင် လစ်ꩻဗာႏ သမ်နွိုင်ထွာတဝ်း ထိုံကၠီနဝ်ꩻရာ ခမ်းပုင် အီႏလော့ သမ်လော့တဝ်းဒဲး။ ပုန်ရင်မွိုး အီႏခိန်ႏ တနဝ်ꩻခါ မီးဟောꩻ ချွာငါႏဒဲး မျက်အကင်ꩻ သမ်ႏချေꩻနော် လင်္ကာမတော် တစ်တလဲင်ငါႏဒဲး သွင်လဲဒဲးမနော် မျက်တသွင်တဝ်း သင်ကျပ်အုံညာဝဲလမ်းနဲ့ နနဝ်ꩻ ဖိုးဖြိင်လိတ်ဗာႏ အီႏနွိုင် အီႏဒ်လဝင်ဒဲး ဒ်ထွာတဝ်း နွိုင်ထွာတဝ်းဒဲး ခွေဒဲး တဗာႏထွူတဗာႏဒဲး ဆွတ်ချာယင်ဒဲး ကရိုꩻနော် ခမ်းဥတုရာႏသီႏဒဲး အီႏလော့နဲ့ တလော့တဝ်းနော်။ အာပုင် အီႏလော့ဒဲး လော့ထွာတဝ်း၊ မီးလော့ဒဲး တန်တမွိုးတမာꩻ၊ မီးလော့တဝ်း ထွာဒဲး၊ လော့တဝ်းမရေမရာ အီႏထွာလွဉ်ဒါနဲ့နော်။ ကဘုနမာꩻ အမိုင်မီး ကလုင်လဝ်း သင်ထိင်ယံမိင် ကလုင်ထာꩻဗေင်ႏမင်း ဒုတိယအသွယ် ဒုတိယအခန်ꩻ နမိင်တကာႏ။ လဝ်း အတဝဲလဝ်းခါနဲ့မာꩻဒဲး အဝ်ႏဗွေႏဒဲး ပသမ်ႏဗေင်ႏမင်း တာႏမဟာဟင်သနာတနဝ်ꩻ ကုင်းကတင် တခိုလတခြာကို ကအဝ်ႏဒျာႏ သေင်ႏမွိုးဝါႏမွိုးဖုံႏ အဝ်ႏဒျာႏတဆောင်ပေႏ အဝ်ႏဒျာႏတထာꩻပေႏဒဲး သမ်ႏရာလဲဉ်း သမ်ႏစီလဲဉ်း သမ်ႏပိုင်လဲဉ်း သနဲ့ဗွေႏ။ သေင်ႏမွိုးပေႏ တနဝ်ꩻဒါ တငါႏအဝ်ႏဒျာႏ ကတဆောင်တထာꩻပေႏဒဲး ပိုင်လွဉ်လဲဉ်း စီလွဉ်လဲဉ်း ရာလွဉ်လဲဉ်း၊ ဗေင်ႏမင်းနဲ့နဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းနဲ့နဝ်ꩻ ဆန်နဲ့ ဆန်တနဲ့ ဗေင်ႏမင်းအတော်တွင် သေင်ႏဝါႏပေႏ တမုက်တထာꩻပေႏ သမ်ႏရာ ကဝ် ဒုတိယခန်ꩻ အဝ်ႏယံသေဗာႏ အီႏထွာမုဲင်ꩻဒါ နီဗွေႏအော် လျောက်လဝ်းခန် နီဗွေႏဖြာꩻ၊ အန်တာ နီဗွေႏဖြာꩻ ရိုꩻဖျင်ချာနဲ့မာꩻဒဲး။ ဖြာꩻခွေခါ သာသနာႏ အီႏထာဝရ အခါ တွင်ꩻလဝ်းကို ကင်ညာမူယို အဝ်ႏပေႏနေ ထာꩻဒါထာꩻသေ ခိုင်ꩻအံထဝ်း၊ တောလမ်းနီကျောင် အိုက်ပိုဝါးလဲ့၊ အဝ်ႏလဲဉ်းကျီႏပွားပငါႏလွင်၊ ကထုံကကျောင် ကျပျန်ကျောက်၊ အုံခေါ်လုက် ကဒေါက်ဖာမွိုးဖာ၊ အမုချစ်အာ အီႏတိုက်နာႏ။ နော် နန်နဝ်ꩻ အတိတ်တပေါင်အဝ်ႏ နီဗွေႏဖြာꩻ စူးလွဉ် တောမူဝေ သိုင်တိုးဆိုင်ယိုနာ မီးလိုꩻသီးယိုနာ တန်ဟာရာက ကွဲ့အာဆိုင် အာဆိုင်နင်ကော နော် အုပ်ပိုင်လင်ကျခါနနဝ်ꩻ သပချီသူတချီ နမူနမ်လဲ သင်တခိုကခါယိုနဝ်ꩻ တချီပါ တချီနီဒဲး မူနမ်ဒဲး ဝဲနေအောင် နော် အဲ့လိုပေႏခါယို မာꩻတမ်း သချူသကအမာꩻတမ်း အဝ်ႏတချံခွေပနော် ကျူလိုꩻတန်ဒါ ကြည့်တာနော် ဒီဥဒတ်စစ်တမနမ်ပနော် ဝဲတနေ နော် ဖာလွုံတနေနော် အဝ်ႏဒျာႏတဆောင်ပေႏဒဲး အဝ်ႏဒျာႏတထာꩻပေႏဒဲးနော်။ ဒဲးနော် ကင်ညာမူယို အဝ်ႏပေႏနေ၊ ထာꩻဒါထာꩻသေ ခိုင်ꩻအံထဝ်း၊ တောလမ်းနီကျောင် အိုက်ပိုဝါးဒဲး၊ အဝ်ႏလဲဉ်းကျီႏပွားပငါႏလွင်၊ ကထုံကကျောင် ကျပျန်ကျောက်၊ အုံခေါ်လုက် ကဒေါက်ဖာမွိုးဖာ၊ အမုချစ်အာ အီႏတိုက်နာႏ၊ လောကလိုꩻခမ်း အီႏအာငါႏ၊ အီႏယက်ကျာပါ ခိန်ႏမွိုးတွမ်ႏဖာ။ ထိင်ပေႏငါႏ ထိင်တနံနမ်ႏတဝ်းတန် တောလမ်းတောပါဒဲး မော့သဒုက္ခ သင်တိုက်ယင် ပမာႏဒဲး သင်မော့ယင် မွိုးတွမ်ႏဖာ၊ သင်အီႏယက်ယင်ဒဲး မွိုးတွမ်ႏဖာ နော် နော် အီႏထွာလွဉ်ဟဲ့နော်ဒဲး အမနေ နော်။ တဆောင်တထာꩻ ကအရာဒျာႏအခရာႏ ကအစီဒျာႏအခရာႏနဝ်ꩻ နဲ့နဝ်ꩻသနဲ့တကာႏ နီဗွေႏဖြာꩻဒဲး ကော်ဖေႏခန်နဲ့ ပပုနမလွေငါႏ လွဉ်ပငါႏပရာ တဆောင်တထာꩻ သေင်ႏခါတဲ့ရာ ဟိင်းတန်တတောရာ ကျဝ်နဝ်ꩻရာ စတန်စထိုမူခိုယွဲတာ တောလမ်းပါ ထွာပါဝင်မွိုးဖာ နော် လိုꩻရကွဲ့တောလမ်းပေႏဆိုင် ကွဲ့တောလမ်းပေႏဆိုင် မီးလိုꩻသီးနော် ပါပေႏကျောင် သာသနာႏထာဝရ လွဉ်စလဲဉ်းတိုင်တော့ မယိုမာꩻငါႏနော် မီးလိုꩻသီးဒဲး ထာꩻစူထာꩻစေဒဲး အဝ်ႏကျောင်းလန် စေကျောင်းလန် အခရာႏဖုံႏ တိုင်တော့ ကွဲ့တောလမ်းပေႏ တောလမ်းကျောင်းဒါထာꩻနော်။ အထီႏပဲသမုဲင်ꩻနဲ့ဒဲး ကစငါႏအဝ်ႏဒျာႏ တဆောင်ပေႏ တထာꩻပေႏဒဲး သေင်ႏဖုံႏဝါႏဖုံႏ ရာလဲဉ်း ကဝ်လဲဉ်း အထီႏပဲ အန်တအမုဲင်ꩻ စွမ်လဝ်းဖျင်တကာႏ ကဗေင်ႏမင်းတနဝ်ꩻမွိုး ပင်လိုꩻတနဝ်ꩻဘဲတော့ လဝ်းလဲဉ်းဖျင် စွမ်ချာတတိယ သမ်ႏလွဉ်လိုက်ယိုလဲ ကခိုင်ꩻမထီႏဖို့ သမ်ႏထီႏဖျင်ယို ဖို့မွိုးပေႏ ထူဆန်ငါႏမွေး ယံသေဗာႏ ဖို့မွိုးပေႏ နဲန်ရာ ဖို့တန်ကျုက် ဖို့မွိုးပေႏ အုံတကုက် သမ်ႏအဝ်ႏဒုး လဲငါႏတကျုံ ယိုပဆောင် အီႏထွာမုဲင်ꩻကောင်မီး ဒေါ့ချိုင်ထူဆန် လက်လိုက်သဝငါႏ တောင်ꩻပန်ရီပါ နီဗွေႏအော်၊ ကသမ်ႏဗေင်ႏမင်း ကတဲ့ကျုံနဝ်ꩻဗွေႏဒဲး ထုံကျမ်ꩻတမွေးတဝ်း အမျိုꩻတမွေးတဝ်း ထုံကျမ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖို့မွိုးပေႏနော် နော် အပါနဲန်ဗာႏဒျာႏ ဖို့မွိုးတန် ယိုနဝ်ꩻ သမ်ႏမွေးတဝ်း တနဲ့ဗွေႏ။ ဖို့မွိုးတန်နဝ်ꩻ သမ်ႏကျုက်ချာဒျာႏ သမ်ႏနဲန်ချာတော့ဒျာႏ ဖို့မွိုးဖို့ပေႏနော်။ ကင်ꩻခတ်တပါမဲ့နော် တပါတော့နဲ့ အတန်နဝ်ꩻနော် ကျုက်ဗာႏချာသမုဲင်ꩻ ဖို့မွိုးပေႏ အတန်နဝ်ꩻနော်၊ နဲန်ဗာႏချာ ဖို့မွိုးပေႏနဲ့နော်။ ဗေင်ႏမင်းထူဆန်ခါနဲ့နဝ်ꩻ နော် တမွေးတဝ်းအလောင်းတန် တမွေးတဝ်းအလင်တာ သနဲ့တကာႏ နော်။ မြတ်စွာဘုရားလဲ့ ဟောꩻထန်ခွန်တန် တောင်ꩻပန်ထာꩻဗေင်ႏမင်း တွင်ꩻတွင်ꩻခါနဝ်ꩻ ဟောꩻထားကျ ငါယို သာသနာႏဘဟု ကအီးထဝအခါကို ခွန်ယုက်ဖုံႏယို အီးအာငါ။ တိမ်ရတိမ်ရ လိုꩻကံမွေး ယပ်စအီးတုတ်ချံရဲသာ တသာတောင်းတသာအီးဘွန်း လဝံချီပါမံ ကျံအီးထိုꩻမꩻ မွိုးဖါလိုꩻဖြားသား အီးခိုင်။ သမိုင်းနဝ်ꩻ မွိုးဖါလိုꩻဖြားသား အီးခိုင်၊ လိုꩻယုက်နေအိုင်အပိုမူ ခွန်ယုက်အီးထူအပိုလီ မွိုးဖါအိုင်ညီ အီးယပ်စ ဒေါ့ꩻသွန်ချုံမꩻ သမ်နာတဝ်း။ လိုꩻဖြားအငဝ်း မတ်ခွီစဲ နဝ်ꩻ၊ လိုꩻဖြားအငဝ်း ဝင်နေနေ၊ လိုꩻဖြား အောက်ဒါ ကွက်ချေ ကွက်ချေနေတဲ့။ ပိုခိုပိုမူဖုံႏ ပနမ်မꩻ မွိုးဖါဩဝါဒ မနေနာ မင်းဆောင်ချင်းရတတ်တာကို လိုꩻပေႏဖုံႏယို တကျုပ်တာ လိုꩻဖြားဒေါ့ꩻ သစာစ ခေတ်မီတဝ်းဒွုမ် မနေအောင် လိုꩻတတ်နဲ့ နဝ်ꩻ၊ လိုꩻပေႏနာနေ လိုꩻဖြားအငဝ်း ငါတဝ်းဒွုမ် လိုꩻတဲ့၊ လိုꩻဖြားသေတဝ်းတာ ခေတ်မီတဝ်း၊ ပထမ ပညာအခေတ်ကွာလ နဝ်ꩻ။ လိုꩻပေႏကသေတဝ်း လိုꩻဖြားကသေနာ အခေတ်ဘွန်းတလောင်း။ လိုꩻဖြားကြခါဖုံႏနဝ်ꩻ လိတ်တဖုံႏ သေဒါတဝ်း ဝံတဖုံႏ သေဒါတဝ်း၊ လိုꩻပေႏခါယိုနဝ်ꩻ ထန်ႏလိတ်အောင်အတန် ကျောင်ꩻဖုံႏထီထီ အိုထီတနဝ်ꩻလ ထုံကြခါဖုံႏနဝ်ꩻ သေငါတဝ်းဒွုမ် ပဲလိုꩻခန့်ထုံဖုံႏ မွိုးထုံဖါပန်တဝ်း အနဲဒါ ထုံဟဝ်ထုံဒါဖုံႏနဝ်ꩻ ထန်ႏတန်နေဒွုမ်မောင် ထန်ႏတန်တဝ်းဒွုမ်၊ ထိုင်ထန်ႏတန်တဝ်းဒွုမ်။ ဒါလိုꩻတဲ့ ခေတ်မီ ဒါလိုꩻတဲ့ ဟဝ်တဝ်း။ လိုꩻဖြား အောက်ဒါတဲ့ ကွဲးထဲ့လင် ထဲ့လင် လိုꩻပေႏ အောက်ဒါနဝ်ꩻ ကွဲးထန်ႏတဝ်း ထန်ႏတဝ်း။ မဲထောင်ချင်ရသရာကို လိုꩻပေႏဖုံႏယို တကျုပ်သောက် ကျုပ်လျားကျန် တစ်သောက်ဝါလုံတဝ်း တဲ့နဝ်ꩻ။ သံလိုꩻခေတ်မီနာ မီဝါလီယာနဝ်ꩻ သံလိုꩻခေတ်မီနာ မနေ ကျုပ်လျားကျန် တစ်သောက်ဝါလုံတဝ်း။ ပဲလိုꩻကျန်ဟဝ် ချွန်လွတ်ဖေႏ ဟော၊ အီးအဝ်ႏတဲ့ ဒေါက်၊ အီးချွန်တဲ့ အီးယား၊ အီးအမ်ႏတဲ့ ယားမꩻ တွန်အီးသုမ်ဒိင် ဥစ္စာကိုင် တဲ့ နဝ်ꩻ။ ယပ်နဲ့ ယပ်တဝ်းနဲ့နဝ်ꩻ၊ ယပ် လိုꩻဖြား၊ ယပ်နဲ့ ယပ်တဝ်းနဲ့။ လိုꩻဖြား အောက်ဒါ အဝ်ႏနေဒွုမ်မောင် လိုꩻဖြား အောက်ဒါ ထောက်ဒွုမ်တဲ့ ကွဲ့ညညထွာလွန်နေမိုင်။ နီလိုꩻစီယိုနာ သားသူစီ ထိုင်တအဲန်ထောက်ဒွုမ် ထိုင်ကျန်ဒေါက် ထိုင်ကျန်ယား နီလိုꩻစီစီလာ ထိုင်တအဲန်ထောက်ဒွုမ် နမ်းလောင်းဒွုမ်တဝ်း သားသူစီအဲန်ထောက် မောဟဒို့လန်ဆန်း ထိုင်ဒို့စီနဝ်ꩻ တဲခွဲးစီနီနာ စီယိုနာ သေငါလွန်တဝ်းဒွုမ် ဝတ်တရာꩻ။ သေငါနေဒွုမ်မောင် ယိုနာ မွိုးအလောင်း အလိုမာဝဲယို ဖါအလောင်း အလိုမာဝဲယို တဲ့ သေတဝ်းဒွုမ်။ ဖူဖီဝတ်တရာꩻတဲ့ အွန်ကိုင်ချာ မွိုးဖါဝတ်တရာꩻ မသေနာ သရာဝတ်တရာꩻ မသေဒွုမ် သရာဝတ်တရာꩻ မသေဒွုမ် အိုင်အဝ်ႏတဘုံ နခွန်ယုက်ကျို ဖူဖီအါကုမလ ယပ်လွန်ချာ မွိုးဖါအါကုမလ ယပ်လွန်ထဲ လွို့တန်ထန်ႏလဲန် ထွာရန်သူ ပိုခိုပိုမူ ပနမ်မꩻ နဝ်ꩻ။ လွို့တန်ထဲတဲ့ သိုမအီးထွာ မိတ်ဆွေ ထွာထဲတဝ်းတဲ့ ရန်သူ ပိုခိုပိုမူ ပနမ်မꩻ ထွာလွန်နွောင်ꩻတာ အီးလောင်းအာ သောလူသောလာ နဲထာꩻမီ လိုꩻဖြားအိုင်မီ ဒုက္ခငါ ကော့ကမော့ဘါတဲ့ငါ အောက်ဒါနေနဝ်ꩻ ကျုံးနပ်ကျုံးဘါတဲ့ တရူးတဝ်းနေနဝ်ꩻ။ လိုꩻဖြားအိုင်မီ ယပ်နဲ့ ယပ်တဝ်းနဲ့။ လိုꩻဖြားနာ သမ်ငမ်းသဒိင်းနာ လိုꩻပေႏသမ်မ ဒွုမ်ဒွုမ်ဒွုမ် ယပ်တဝ်းနဲ့။ လိုꩻဖြားအိုင်မီ ယပ် ပေႏခေတ်ခါယိုနဝ်ꩻ မနေ လိုꩻပေႏခေတ်ခါယို အလိုသေနာပဲ လိုꩻဖြား အလိုမာငါတာ လိုꩻဖြားအိုင်မီ ဒုက္ခငါ ခွန်ယုက်ဘါလါ အကျဉ်းခံ ဥပဒေ ထူထောင်သေလွမ်တာ ပုဒ်မအဲန်ထောက် တရာꩻဖြတ် အွန်လွတ်ဟိတ်ခတ် မနုတ်ထိုင် အမှတ်မေး တင်းဟိင်ထမုံ သမာဓိဖြတ်ဒုံ အဝ်ႏဒဲန်ဒေါဝ်လဲ့။ အညတဝ်း ဟဲဒင်း သမာဓိတဲ့ သမာဓိတဲ့ သမ်သမာဓိတဲ့ အဝ်ႏဒဲန်ဒေါဝ် မနေအောင် ကအွန်ကကီးစား ကမာꩻကကီးစား သနာ ကအွန်တဝ်း ဟဝ်ဟဝ်တဲ့ နဝ်ꩻ။ အမှတ်မေး တင်းဟိင်ထမုံ သမာဓိဖြတ်ဒုံ အဝ်ႏဒဲန်ဒေါဝ် ကိုးကျန်မဲဟဝ် ကျုံးဆာဆာ လုံထမ်သာ ကျုံးဒုံဒုံ ချာညါ ခမ်းလမ်အိုင်ဝမ် ထွမ်ထွမ် ခွန်ယုက်ကျို ယိုယါခမ်းထီ ဒေါ့ꩻဒေါ့ꩻရီရီ လဲင်ငမ်းသာ တွမ်ႏဘင်တွမ်ႏနာ တွမ်ႏတနာ အလဲ့ ဒေါ့ꩻရီငမ်း ငမ်းတဝ်းနဲ့ ငမ်းဘါနဲ့။ ဣန္ဒြေကျန်မျတ် ငါထောက်ဒွုမ် အမော့အချုံး သေငါတဝ်း ကျန်ယုက်တထောက် ထိုင်ယူဝါ ထိုင်ကျန်ဖို့ပနာ နိုင်လိုꩻကျန်တရစ်ချာ နီလိုꩻစီကျန်တရာꩻနဝ်ꩻ ကွဲ့ညံ့စင် ကွဲ့ညံ့စင်နဝ်ꩻ မခွဲ့စီနီနာ ကျဉ်းတာ ဒံးလိုက် မွိုးစီကေꩻဇူꩻအာ ဖါစီကေꩻဇူꩻကီးနဝ်ꩻ တဲတအုပ်ပေႏခါ ခန်းရာတကျူနီ ဘါကျန်ခန်းရာ မနေ တတဲကျန်ဝါဘိင်း မနေ အကလုလမန် ကခွမ်လမ်ဖေႏ ရွိုက်ပေႏသပ်ခါ လိုꩻဖြားကခွမ် ဆဲင်ကွန်တခရို ဆွဲကျိုနာရီ အဝ်ႏပေႏအကို မောင်းသို့မောင်းတန် ပန်ကန်ထန်ႏတလောင် ရွန်တောင်ဥစ္စာ မွိုးဖါကခရူင် အီးပူင်အီးကူ ကျိုးကျန်ထောက်မ ဝိရိယထုံးငါသေ ပိုလီပေႏအတွက် ဖေႏကရက် မွိုးဖါ ပေႏခါအသွင် လူမ်ပန်ခေးလေ ယမ်ဖေႏကသေ ကေꩻဇူꩻ လိုꩻပေႏနဝ်ꩻတဲလဲ့ မွိုးဖါစီ ကပြုစုဖေႏ ကလူမ်လာဖေႏ ဖေႏဉာဏ် ဖေႏပညာ ဖေႏအအမ်ႏ ဖေႏအဝါ ဖေႏအက ဖေႏအကွန် တဖေႏတဝ်း တမျိုꩻနဝ်ꩻ နေအောင် အဝ်ႏတာ ခလာကထို ခလာကထိုထန်ႏ မွိုးဖါယပ်ပတုံးမ ကျဉ်းတာတဝ်းနဝ်ꩻ မွိုးစီကေꩻဇူꩻအာ ဖါစီကေꩻဇူꩻကီးနဝ်ꩻ။ အလိုမာ တငီးတငါတာ အလိုလိုꩻစီငါ လိုꩻဖြား အလိုစီငါ လိုꩻဖြားစီအကေꩻဇူꩻ လိုꩻပေႏနဝ်ꩻ တဲင်တဝ်း ဖေႏနေကထွာ မွိုးဖါကျူတန် ထန်ႏတန်တဲင်ခါ ထွာတဝ်းထါတဝ်းကါ အဝဇာတလဲ့ တကျူ အနုဇာတလဲ့ တဆါ သေခန့် လွံထါ အထါကွာ နီလိုꩻပေႏစီတဲ့ အိုင်အဝ်ႏပ တရာꩻတဝ်းတဲ့ နဝ်ꩻ။ မွိုးဖါစီငါနဝ်ꩻ ထါလိုꩻစီတင်း အဲန်ထောက်တဲ့ လိုꩻပေႏတမန် လိုꩻစီထါစီ အဲန်ထောက် ဒါတဝ်း အထါကွာလာ လိုꩻဖြား ခါယိုခါ ခရံတအဝ်ႏတဝ်းနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့ မနေ သေခန့် ကျောင်ꩻတွင်မ ထါကွာ မွိုးတွမ်ႏဖါ ဝတ်တရာꩻနဝ်ꩻ တထွာတဝ်းဒွုမ် တွမ်ႏလင်ရာ ထိုင်ကျန်နင်အမ်ႏပင်ကျဉ်း ထိုင်ကျန်ခွန်အမ်ႏလတာ ပိုလောကီအာတလာ လိတ်ဝါထန်ႏပော်တဲင် လိတ်ဆင်းမုတ် လောကုပ်နဝ်ꩻ ထိုꩻမꩻ လိတ်တန်သပော် ထါကီညို ဂါရဝ ချေ့ကျကျနဝ်ꩻလော ပလောင်သောတဝ်း ဝိပတ္တိ ဒိဋ္ဌိမျိုꩻ ကထန်ႏအာ မွိုးတွမ်ႏဖါ နထွာတဝ်းကျန် ဝေသီ အကူလီ ယပ်နဲ့ ယပ်တဝ်းနဲ့။ မွိုးတွမ်ႏဖါ နထွာတဝ်းကျန် ပိုလီ အကူလီ ပိုထီဒွုမ်လောက ထွာကျန် အဝဇာတ ပိုကဲနာအာ ပိုခေတ်ထွာ ဝိပယို လောကုပ်ဖဲနဝ်ꩻ မပါတဝ်း တအဲန်ထောက် ထာꩻနုညံ ခေတ်ခါယို ကထန်ႏသု အမျိုꩻဖုနဝ်ꩻ ဝင်သမ်အွန်တနွင်း အမျိုꩻဖုနဝ်ꩻ ဝင်သမ်အွန်တသွင်း အမျိုꩻတနွင်းနဝ်ꩻ ဝင်သမ်အွန်တလွာလွာ ဝင်နီသေခါ သာသနာႏ အမာꩻထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ကသွန်ပညာ ခါယိုနဝ်ꩻ ယဟန်နဝ်ꩻ ဘာႏသာႏရေꩻငါ တယံတပါတဝ်းတဲ့။ ညါအင် ကျောင်ꩻခေတ်ခါယို ဝင်ကရောဒါ နိုင်ငံခြားကျောင်ꩻ ဖုံႏမကဘင်ရန်ကုန် ဘာႏသာႏရေꩻ လုံးဝ တပါတဝ်း။ နေရင်း ကီမူ နေသွန်ကျန်တပါတဝ်း သွန်တဲ့ကော အင်္ဂလိပ် ဖုံႏကနန်လောကီ ထာꩻဒါခိကြလို့ ကောညညလိုꩻပေႏတနာ ဖလနမယ မွိုးသေ ဖါသေ ထာꩻသူသေ အဲန်ထောက်တဲ့နဝ်ꩻ ဒီတမ်သရာ အောင်တင်းနမ် ကလိုꩻ လောကလေး သွန်တဲ့ နိုင်ငံခြားကျောင်ꩻ နေစီ တွမ်ႏထန်ႏတန်ငါမှု တဝ်း ငြိမ်း မွိုးဖါငါ တသေကြ တလူ ဟော ဝင်နီခါ သမိုင်း နီခါ သာသနာႏ လိပ်ဝါထိုင်ပေါ် တလိပ်ထိုင်ငုပ် ဆိုလို့နဝ်ꩻ လောကုတ်နဝ်ꩻ သေထိုးတောဝ်း အားပေးထိုးတောဝ်း။ တန်တန် လိုꩻသီးနဝ်ꩻ သာသူသေးနဝ်ꩻ ကချေ ကချေလာနဝ်ꩻ မွိုးဖါ အမျိုꩻရိုသေတဲ့ ရိုသေတတ်တယ်နော်၊ အမျိုꩻအွန်းထိုးတဲ့ အွန်းထိုးတတ်တယ်၊ အမျိုꩻဖုနဝ်ꩻ ဝင်သမ်အွန်းတသွင်း အမျိုꩻတနွင်း ဝင်သမ်အွန်းတလွာ်။ ပဘိုးနဝ်ꩻမ ဝင်နီသေခါ နီသာသနာႏ ပဘိုးနဝ်ꩻမ မွိုးသီးယိုနဝ်ꩻ ကေꩻဇူꩻအာ ငါဖါ ကေꩻဇူꩻငါ နီသာ ဖါ ပပုပ္ပ ဘာႏသာႏတဲ့ သာသေးနဝ်ꩻ အောင် နဲခဲခမ်းခါယို ထွားမကြနဲ့ ဘုန်းနော်။ အလို့နဝ်ꩻမိုင်တဲ့ နောက်နေကြနဲ့ကို ပါလာ လိုꩻဖုံႏဆိုရင် လွတ်လွေꩻမွိုး လွတ်လွေꩻဖါတဲ့ လွတ်ထွားအမွိုးအဖါ လိုꩻလွေꩻနမ်းက သင်ရတဲ့ အမွိုးအဖါတဲ့ နော် ပထွားတတ်တယ်။ ညံကသီး လွင်လွင်လင်းသီး တစ်သီး တတ်တတ်တဲ့ အလုံးနဝ်ꩻသီးတဲ့ ခဲခမ်းနဝ်ꩻ ကိုယ်သမ်ချေ ထဲအောင်တဲ့ တဖျားတဲ့ သမ်လွေꩻပမွိုးအဖါ အနမ်းသမ် အလိုꩻထုံး အမ်တဲ့ လဲ့ ညံ့ညံ့နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻထွားနဝ်ꩻ ချေနဝ်ꩻတဲ့ မင်းနဲ့တဲ့ ဥရောပဖုံႏ အမေရိကန်ဖုံႏ ကျေးဇူးနော် သီးကလိုꩻကြီး တိုးတက် တိုးတက် လိုꩻဆောင် လိုꩻထွား ကလူစားတဲ့ အဲထောက် ဆိုတာ နေ ကလိုꩻလို့ဒျာႏ ခေတ်ခါန်သာသနာႏနဝ်ꩻ အမ သာသေးတရာꩻ ယိုနဝ်ꩻ အောင်းနဲ့ အောင်းတဲ့နဲ့နော်။ မိဖုရားတော် လောကုတ္တရာ အမေနဝ်ꩻတဲ့ သူယူဆိုင်၊ မိဖုရားတော် လောကီ အမေနဝ်ꩻတဲ့ ပေါ်မှာ သမိုင်းသမီး လောကီ သီးအခွန်း လောကီ သီးအခွန်း အောက်တစ်ဖက် သုံးတစ်ဖက် တော့ ဒီလား လဝံ ထီလား လဝံ။ မင်း လောကုတ်နဝ်ꩻ ဟိုမှာ တဲ့ လောကီနဝ်ꩻ သမ်တိုးတက်လာ ထိုင်တိုးတက်ကနဝ်ꩻ လောကုတ္တရာနဝ်ꩻ အားကပေး ဆိုင်ရတဲ့ နေရာ လိုꩻစားနဝ်ꩻ ကလူစား အဲထောက်တယ်။ နဲခဲခမ်းခါယိုနဝ်ꩻ ထေပဒံအမိန့် ထေပဒံဥပဒေတဲ့ ပါမိုင် ပလေတလေထွားတော့အမွိုး ပလေတလေကျဲတော့အမွိုးအဖါနော်။ အီထူရေတဲ့ ထေပဒံဥပဒေတဲ့နော် လွတ်ထွားအမွိုး လွတ်ထွားဖါတဲ့နော် ဒီလားနော် ညံ့ အီတိုကြောင့် ခင်ခံတကားနဝ်ꩻတဲ့ ကဘိုးနဝ်ꩻ နီမန်းခမ်းယိုနဝ်ꩻ ကဘိုးကြောင့် ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏအောင် နော်။ ထုံးတမ်းကြခါတဲ့ ခိုင်းထုံးမန်းနဝ်ꩻ တဒိုင် မိသားစုစနစ်နဲ့ ခိုင်းကိုင်တဒိုင်။ နဲ့ ဂျပန်ခမ်းတဲ့ မိသားစုစနစ် အဲထောက်တယ်၊ အမေရိကန်ခမ်း မိသားစု အဲထောက်တယ်။ ခွေကောသ ပချီသော့တဲ့ ခွေနမ်း ခွေလွေꩻတဲ့ ခွေပါနမ်း ပါလွေꩻတဲ့ တလွေꩻတဒုံလဝံ နော် ထူတဝုန်းတဒုံလဝံ။ မိသားစုစနစ်နဲ့ ကိုင်ကျီ နာꩻဟူင်းစနစ်နဲ့ ကိုင်ကျီ နော်။ ရရတဲ့ ဘုံညံတရိတ်ဆန်း ခွေတမ်တဲ့ ခွေထိုးတဲ့ ခွေရံ၊ နာꩻတမ် နာꩻထိုးနဲ့ ရံ၊ ခွေနမ်း ခွေလွေꩻ ပါနမ်း ပါလွေꩻ နော်။ တောနေဝွေꩻဘုရာꩻကဟော်ꩻယို မင်းနဲ့ မင်းသားနဲ့နော် လိုꩻဖြာꩻမင်းမင်း လာရွန်တိုင်းကလို့လည်း ကွီပါလို့ပေးလောင်း။ မင်းနေအောင် အဖိုးမွိုးတန်နဝ်ꩻ ကျိုးပါသီးဖုံႏပေး ကထွားပိုဖုံႏလီဖုံႏ ကျွန်တော်တဲ့ လိုꩻဖြာꩻကွီမလင်းဆန်းဆန်းကွီငါရွန် အောမ်ပါလို့ပေး ချောပါလို့ပေးတဲ့နော်။ နဝ်ꩻမ ထွာလင်းသီးတဲ့ ထေကတုံးထွာပါမွန်းတောဝ်း တထွာတဒိုင်တဲ့ ထေကတုံးထွာမွန်းတောဝ်းနော်။ အလို့ထီ မင်းနေအောင် ကဘိုးနဝ်ꩻမ မွိုးဖါသီးယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ဒါတောဝ်း ရဒါတောဝ်း အဝိမရာနဝ်ꩻ စေနန္ဒရီစမွိုး အနွေမရာနဝ်ꩻ စေနန္ဒရီစဖါ တို့မိုင် ဝိမရာ စေနန္ဒရီစမွိုး နွေမရာ စေနန္ဒရီစဖါ မင်းချော့ချတဲ့ ထွာလိမ်မာ။ မင်းစီမင်းမတဲ့ သင်္ဂြိုပြပါ အပိုလီသီးဝတ်တရာꩻ သားသမီးဝတ်တရာꩻ ငါမငါအရောနဲ့မိုင်တဲ့ ကျွေးမွေးမပျက် ဆောင်ရွက်ချင်မှ နော် မွိုးဖါသီးဝတ်တရာꩻ ပိုလီသီးကမာꩻဗာႏယိုနော်။ ကျိမူဟောင် ကျိမူကိုင် ကျိမဘော့ ကျိမငါ ကျိမထမာꩻ ကျိမတခုမ် ကျိမအတုမ် ကျိမထု ကထွာပိုမူ တွန်းပိုခို ထောင်းရွက်ကိုဖေးဗာႏ ထောက်ကိုဖေးဗာႏ တန်ကိုဖေးဗာႏ ဘော့တမတော့ ပြီးတော့နော် ပိုလီသီးဝတ်တရာꩻကင်းနေ။ မွိုးဖါသီးယိုနဝ်ꩻ မင်းကျိုးကျိုး မင်းချာချာ မင်းအိုဟောင်တန်းနမရောက်နော် ထွာ ကေꩻဇူꩻ ဗုဒ္ဓဂုဏော အနန္တော၊ ဓမ္မဂုဏော အနန္တော၊ သံဃဂုဏော အနန္တော၊ မာတာပိတုဂုဏော အနန္တော၊ အာစရိယဂုဏော အနန္တော နော်။ အွန်ဒမ်ဘုရာꩻတကုံချံ အဂုဏ်ကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ တွက်အံဖောင်းလို့လားနေ လို့လား နော်။ မွိုးဖါ ဒုဗာႏမွိုးဖါတဲ့ အကျိုꩻအာနော်၊ ပြုစုဗာႏမွိုးဖါ လိမ်မာဗာႏမွိုးဖါနဝ်ꩻတဲ့ အကျိုꩻတန်အာ။ အန်ဆာချွာချွာ အန်ဆာယွာယွာတဲ့ ရိုသေပင်စမွိုး ရိုသေပင်စဖါ တွမ်ႏဒေါ့ꩻတငီးတငါမွန်းတောဝ်း တွမ်ႏရိုးတငီးတငါမွန်းတောဝ်း ဒေါ့ꩻဒါတောဝ်း ရိုးဒါတောဝ်း။ အမ မင်းထွာလနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မင်းတရိုသေတောဝ်းမွိုးလို့ တရိုသေတောဝ်းဖါကလို့နော် တော့ကအဝ်ႏသော့ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းကိုနဝ်ꩻ ဘုန်းနော် ကောသလ ထာꩻဗေင်ႏမင်းကို ထမ်းလာတော့နော် တနေ့မင်း အဝ်ႏသော့ꩻတဲ့အမါနဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻအမဲနဲ့ မင်းအဝ်ႏသော့ꩻအမါနဝ်ꩻ ထမ်းယံဗာႏ။ မင်းနေအောင် ကဘိုးနဝ်ꩻမ အလို့နဝ်ꩻမိုင်တဲ့ ဘုရာꩻမြတ်ကပငါပရာမ ဖိုးမွိုးတန်ရာ နေယဖိုပေ။ ဖိုးမွိုးတန်ရာ နေယဖိုပေ။ ပိုလီမထွာ လိုꩻဖြာꩻအရေ။ ပိုလီမထွာ လိုꩻဖြာꩻအရေ။ အောလမွိုးဖါ ထွာချလောပေ။ အောလမွိုးဖါ ထွာချလောပေ။ ကွန်ရောင်းမို့ မီးထုတ် သူမတ် သည်။ ခွန်လောင်ꩻ မွိုက်မီချွိုက် သူမာꩻသေ။ ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻ သမ်အဝ်ႏက အမုဲင်ꩻလဲ့နဝ်ꩻ၊ ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻလဲ့။ လစ်ꩻခန်ꩻချာငါ သမ်အဝ်ႏက ခွန်တန်ကောသလ သမ်ထီဖျင် စတုတ္ထခန်ꩻ ဗေင်ႏမင်း၊ ထီဖိုတန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဘဲခွာ ဖိုပေႏ အချိန်ဖန်းတွိုႏကျ တထာꩻလိုꩻတန် ယံကပါ၊ ထီဖောင်တငါ ဗေင်ႏမင်းပျာ ဟော်ခံꩻ သွာယူႏမာꩻပေါက်။ အတိတ်တပေါင်းလော့နဲ့ ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻ၊ ဝင်ꩻထိုလော့။ ဝင်ꩻဒင်ႏလော့နဝ်ꩻ တဖိုတန်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻတဒင်ႏတဝ်း၊ ဝင်ꩻဒင်ႏတွမ်ႏ ဖိုပေႏ ဖိုဘဲပေႏတဲ့ နော်။ ကုန်နဝ်ꩻ သမ်ဘွေတလော့ တန်တဖိုပေႏနဝ်ꩻ အီထိုအီတွားနဝ်ꩻ နင်လာနေအောင် နင်လာတဝ်း။ တဖိုတန် အားကအဘွေတဲ့ ရင်ကအဘွေတဲ့ ဖိုတန်ကျနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသောနေလော့ သောတဝ်းလော့၊ ဝင်ꩻသွန်တဝ်း၊ ဝင်ꩻကိုင်ချာလွစ်တဲ့။ နော်။ အခရာႏနဲ့ မုဲင်ꩻလဲ့၊ လော့နီဗွေႏဘုရာꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻတဲ့ တောင်တောင်ခါနော်၊ မင်ꩻမဟာ ခွန်တန်ရာဇာ ဟော်ခံꩻဟွေး၊ အီမော့ဘာႏကွေ့ မီဒိုငါ ဘုရာꩻခွေခါ သာသနာႏ ခဝ်အခါ မီဒိုချူ၊ လိုꩻသေလိုꩻဒါ ပညာႏစာ ဝင်ꩻအီပဲထာꩻ အွန်ႏချာ၊ ပညာႏရှိခါ အပေႏဖုံႏ အွန်ႏထူနဲ့ အုံပေါင်ခမ်းထီ။ ခေတ်ကယိုခါနော် ဝင်ꩻလွိုက်လိုꩻတန်နဝ်ꩻ လွိုက်အတန်တန်နဲ့ လွိုက်အပေႏပေႏနဲ့ နော်။ ကျန်အခေတ်ကယိုနော် အပေႏပေႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻအွန်ႏပေါင်ခမ်း အွန်ႏပေါင်ထီ အွန်ႏထွာလိုꩻတန် အွန်ႏဒင်ႏအရာႏတဲ့ အွန်ႏချုံဖြတ်တရာꩻတဲ့ အွန်ႏမာꩻအမှုတဲ့။ ဘာႏဝင်ꩻအီပဲရောင် လိုꩻကအီသေဖြောင် ဥပဒေႏတဲ့၊ လိုꩻထာꩻယူႏကလွုံသား၊ လိုꩻထာꩻသူသေကအသားနော် ယာနော် ဝင်ꩻသုင်ꩻလွန်တဝ်းဒွုမ် နော်။ အခေတ်အခါနော် နီဗွေႏဘုရာꩻက ဗေင်ႏမင်း ခေတ်နဝ်ꩻမုဲင်ꩻ ကယိုထွာ နိုင်ငံပေါင်းစုံ ကျွန်းခမ်း ကျွန်းခမ်းကလို့နော် ဝင်ꩻအခါနဲ့ သမ္မတ မယာနာ သွံဆီလို့လဲ့အဝ်ႏ ရဟန်းတော် လစ်ꩻဆီလို့လဲ့အဝ်ႏ နော်။ ခေတ်ခါကယိုနော် ထွာအရွယ်တဲ့၊ အရွယ်နဲ့ မုဲင်ꩻတဲ့ လွေနိုင် ဆယ်နိုင် ပညာႏတဲ့အဝ်ႏ။ တဒါဒါဒါ ပိုနဝ်ꩻတဲ့ ကဒါထွာအတန် ထွာအပေႏ ကလို့နော်၊ အထက်အခရာႏမ အပေႏမ နော် တမေးတဝ်း၊ အထက်ဝင်ꩻကလို့ အခရာႏချာနော် အဓိကတမုဲင်ꩻနော် ထာꩻသူသေ အဓိကတမုဲင်ꩻ၊ အထက်အောက် ထာꩻသူသေ ပေႏတရိုးတဝ်း တန်တရိုးတဝ်း ပအမာꩻနိုင် ပအထမ်နိုင် ကလို့တနော်တဲ့ အယံတဲ့ အစနေ မနီ။ ကပိုနဝ်ꩻမ မင်ꩻတွိုႏတနီꩻခါ ဆိုနော်တဲ့ အကသေစ ကောကဒါစ အတန်စ ပိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻတထွန်တဝ်း၊ ဝင်ꩻတတိုင်ပင်တဝ်း၊ ဝင်ꩻတဆွေးနွေးတဝ်း၊ ဝင်ꩻအွန်ႏကိုင် ဝင်ꩻအွန်ႏထာꩻချာလွစ်တဲ့။ ပကထာꩻ ဆိုလောင်းနော် ပဆုတ်ချာတလွစ်တဲ့။ အန်ဒါအပေႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်ဒင်ႏအရာႏ ဝင်ꩻသမ်ဒင်ႏအတန်၊ ထာꩻသူသေ သမ်ပင်တဝ်း၊ ထာꩻယူႏ သမ်လွုံတဝ်း။ ထာꩻသီးတဲ့ သမ်ကျွုံတဝ်းတဲ့၊ ချုံဖြတ်တငီတငါတဲ့ အမှုဖုံႏတဲ့ နော်။ ကပိုနဝ်ꩻမ အတလိုꩻပေႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်ဖေႏအာ၊ အတန်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်တဖေႏအာတဝ်းတဲ့။ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင့်တရာꩻနဝ်ꩻ ကွဲ့ချူယွုတ် ချူယွုတ်လင်ꩻခါမနေ။ ထာꩻကိုယ်ကျင့် သမ်ဖေႏ အမူအမတ် ဖေႏအရာႏ အီမြောက်ဒင်ႏ အွန်ႏဝင်ꩻတိုင်ပင်ဖော်တရာꩻ တရူးလန်ညာ ဓမ္မသတ် ဟော်နွုံ ချုံဖြတ် အီဟွုန်ဘာႏ ခွန်ဟဝ်ရာဇာ အီတင်းမျူ နော်။ ခွန်ဟဝ်သီးနဝ်ꩻ အီတင်းမျူလိုက် နော်။ ကပိုနဝ်ꩻမ နီလိုꩻသီးတဲ့ အကျင့်တရာꩻနဝ်ꩻ ကွဲ့ညံ့ ကွဲ့ညံ့လင်ꩻခါ။ ကောကံကောကြောင့်တရာꩻ ကျိုးနဖောင်ကွန်း တွိုႏအီထိုမာꩻ ခင်ႏလမ်းချေက တကျခြာ လိုꩻယွုတ်ပါပ ပိုလိုငါ ခွန်ဖုံႏရာဇာ ပဲကိုကယ် တရာꩻလော့ယင် ဥက္ခမ်ထီ ထီထော့ထီချာ ဖိုပနာမတ်နဲ့ ကျန်ဟံႏနုံ ကျော့ထာꩻလမ်း တချာ မီအံႏထာꩻခါ ဖြေကျန်အမုန်။ တော့ထိုင်မုတ်ဒါနော် မီအံႏထာꩻဖြေတမုဲင်ꩻ ထာꩻရဝ်ဖြေ အံႏမာꩻမုန်ဒါနေအောင် ဒါတဝ်းနော်။ မာꩻသီဖေႏခွေဟဲလို့ကနဝ်ꩻ ဒါနေအောင် ဒါတဝ်းနော်။ ဗုဒ္ဓဘာသာသီးနဝ်ꩻ မာꩻဖေႏနဝ်ꩻ ဒါတဝ်း၊ မာꩻသီဖေႏခွေလို့ကနဝ်ꩻ ဒါတဝ်းနော်။ မီအံႏမန်ချာ ပြီးတော့ ဖိုဖေႏခွေနော် တောင်ကထွန်းသား တောင်ကမာꩻစာနဝ်ꩻ ခမ်းမီငီ တမီဖြေတဲ့ အစီအစဉ်နော် ခမ်းပါနေ ခမ်းပါ။ ကပိုနဝ်ꩻမ မီအံႏထာꩻခါ ဖြေအမုန် ဆင်းရဲသား တွမ်ႏခွန်ဗွေႏပီလောင်း ထီပါကျော်လောင်း ထာꩻခေငါ ခွန်ဒုံမတ်ဒါတရာꩻနော် လဲငေါဝ်းတလွတ်တကား။ နီဗွေႏဘုရာꩻအဝ်ႏ၊ ကပိုနဝ်ꩻ တွိုႏတနီꩻခါ တနဝ်ꩻ ကောကချုံဖြတ်နိုင်ဒါ ကောကမာꩻနိုင်ဒါနဝ်ꩻ တာဝန်ထိုထို တာဝန်တွိုန်တွိုန်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻဖေႏတဒွုမ် လိုꩻသေလိုꩻဒါ ဝင်ꩻဖေႏတလွိုန် လိုꩻသြာငီတဲ့။ အဝ်ႏလိုꩻပေႏဖုံႏ ထိုင်ခုံ ထိုင်မာꩻ ထိုင်ပေါင်နိုင်တဲ့ ချုံဖြတ်တငီတငါ ဒါတရာꩻ။ နဝ်ꩻ အထီတဲ့လာနဲ့နဝ်ꩻ လွန်ဘာႏငါပရာ ဖိုတန်အွန်ႏချာ ဖိုပေႏခါဒင်ႏ။ ခွန်မွိုးခွန်ယူႏ အစုံသူရာ။ တရာꩻဖျင်စာ ပေႏဆာဝင်ꩻဒင်ႏ။ လိုꩻသေဒါ ဝင်ꩻဘဲခွာ လိုꩻစင်။ နဝ်ꩻမ တွိုႏတနီꩻခါနဝ်ꩻ နဝ်ꩻလဲ့၊ ဖော်လာနဒါနဲမုဲင်ꩻလဲ့ နဝ်ꩻ။ တောင်ဝင်ꩻကရိုꩻ ခေတ်ခယူ လိုꩻခါကရိုꩻ ခေတ်သံဖော်ရာလဲ့ ခေတ်တမုဲင်ꩻ။ သံဖော်ရာနဝ်ꩻ အပေႏအဝ်ႏကကီနေ အတန်အဝ်ႏကကီနေ။ အပေႏအဝ်ႏကကီနဝ်ꩻ အနွိုးနေ အကြီးဒုံနေ နွိုးနေ ဒုံတဲ့ပေါ့။ အကြီးဒုံမယဝ် မွေး အာမနွိုးနဝ်ꩻ အာမလဲ့တမုဲင်ꩻ၊ အဝ်ႏလဲ့ခလာနေ အကသီးသီး အကရေရေနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲ့ခလာ အတန်နဝ်ꩻ။ ကဒါအပေႏနဝ်ꩻ အကြီးကဒုံဒုံစနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒေါ့ကကီ။ အလိုꩻနဝ်ꩻ အလိုꩻထွာနုဲင်းတဲ့ သံဖော်ရာလဲ့၊ အလိုꩻထွာနုဲင်းတဲ့ ထီရာလဲ့၊ အလိုꩻထွာနုဲင်းတမုဲင်ꩻ၊ ထီရာနဝ်ꩻ အတန်နဝ်ꩻ ပဲမုဲင်ꩻ ကကီး အပေနဝ်ꩻ မာꩻ နီလိုꩻယိုခါနဝ်ꩻ ခေတ်သံဖော်ရာ လဲ့ နဝ်ꩻ၊ ခေတ်သံဖော်ရာ မဲ့တာ အလိုꩻသူ မာꩻနဲ သမိုင်း၊ ခေတ်ထီရာ အလိုꩻပျီ မာꩻနဲ သမိုင်း၊ မဲ့အာ မနွိုးနွိုး အတန်နဝ်ꩻ ကကီး အမာꩻ ထွာနဲ သံဖော်ရာ၊ ထွာနဲဒဲး သမိုင်း၊ ထွာနဲဒဲး ထီရာ နဝ်ꩻ လဲ့။ အလိုႏသေငါ ပငါပရာနဝ်ꩻ။ နမာꩻ ဗေင်ႏမင်းဖြာ အဗေင်ႏမင်းဖြာ နုဲင်းမုဲင်ꩻ လဲ့။ အမုဲင်ငတ်ꩻ နံပါတ် 5 နဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်း နုဲင်းမုဲင်ꩻ နဲ့။ အို ဗွေႏ ကစၢ်ထီႏတ မဟာဇာတနဝ်ꩻ မဟာဟန်သနာ ကစၢ်က ဗေင်ႏမင်းထီႏနဝ်ꩻ တဲ့၊ သေနဝ်ꩻ အကတူႏ အစနီဖြုံႏ၊ အဖြောင်း အစနီဗာႏ၊ ဖဲ့ꩻဆူးဒဲး အံႏဒဲး ဖဲ့ꩻယိုဒဲး အံႏဒဲး၊ အံႏစနီဖဲ့ꩻ သနဲ့ ဗွေႏ။ သေနဝ်ꩻ အံႏစခွမဲႏဖဲ့ꩻ အံႏစနီဖဲ့ꩻ နဝ်ꩻ က အတိတ်တမုဲင်ꩻ ဒါမကောင်း ဗွေႏ။ နဝ်ꩻ ဝွေꩻဖရာႏ ရိုꩻ နုဲင်းမုဲင်ꩻ လဲ့။ ထိုင်သုတနီꩻခါ ခွန်စီ အကျင့်တရာꩻ ထိုင်တအဲၣ်ထောင်ဒုံး၊ ခေတ်အကျိုꩻစနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏ အမှု ဆုံꩻဖြတ်ခါ နီဖဲ့ꩻ မာꩻဆာလို ညီညီ၊ မာꩻဆာလို ခွမဲႏဖဲ့ꩻ။ နီဖဲ့ꩻ မာꩻဆာလို ညီညီ ဖြောင်ꩻတငါလိုလဲ့၊ ဆုံꩻဖြတ်ကျိုး ဓမ္မသတ် မစိုက်လို။ ခရင်ရွန် ထမိုင်မွန်အာ အွန်အာ အောင်၊ ထမိုင်ချောင်ꩻအာ အွန်အာနဝ်ꩻ အံႏကမဲထက်နဝ်ꩻ။ ထမိုင်မွန်အာဒဲး ထမိုင်အောင်၊ ထမိုင်ချောင်ꩻအာဒဲး ထမိုင်နဝ်ꩻ ကဆုံꩻဖြတ်တန်တရာꩻနဝ်ꩻ ဓမ္မသတ် စိုက်နဲ့ စိုက်တနဲ့။ စိုက်တဒုံး နဝ်ꩻ စိုက်တဒုံး၊ အံႏလာဘ် အံႏခွာꩻ မဲ့နဲ့ ဝင်ꩻမိဉ်ႏဖေႏအာနဝ်ꩻ မာꩻအောင်ဖေႏကနဝ်ꩻ။ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ခေတ်ယိုငါခါလဲ့ ဟုန်ဗာႏနဲ့ ဟုန်ဗာႏတနဲ့ ဟုန်လိူင်ကလဲ့သု။ နီမန်ꩻခမ်းနုဲင်ႏငံႏဒုံးနဝ်ꩻ လိူင်တဝင်ꩻမကောင်းနဝ်ꩻ၊ သိုကီး ဗုဒ္ဓဘာသာနုဲင်ႏငံႏလဲ့ နဝ်ꩻ။ နီဝင်ꩻကံညာ မန်ꩻခမ်းနုဲင်ႏငံႏကို ကမ္ဘာႏလောင်းကီး မန်ꩻခမ်း အဂတိလိုက်စားမှု ကအံႏလာဘ်နဝ်ꩻ အနံပါတ် လပ်တရဲ အနွိုးဆီနီ အကမဲ အညမ်းလဲ့။ မန်ꩻခမ်းနဝ်ꩻ အကဲဒဲး 2 နုဲင်ႏငံႏ 3 နုဲင်ႏငံႏဒဲး နဝ်ꩻ။ ကယံယံ ဆုံꩻဖြတ်တရာꩻ ကစိုက်၊ တအံႏတလာဘ် ကစိုက် စိုက်မဲမဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒဲး နယူးဇီလန် သွုန်း၊ ဆွစ်ဇာလန် သွုန်း၊ ဆွီဒင် ဒိန်းမတ် ဒဲးသုနဝ်ꩻ အမိဉ်ꩻအူဝီးဒဲးနဝ်ꩻ။ မန်ꩻခမ်းဒဲးသု သိုကီးနဲ့ ဗုဒ္ဓဘာသာ တမွေးတာ ဝင်ꩻဆုံꩻဖြတ်တရာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻတအံႏတရွန်မော်။ သေကအံႏအဆာ နီဖဲ့ꩻ ယိုနဝ်ꩻ အတိတ် နုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ၊ ဆုံꩻဖြတ်တရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အံႏထာꩻ နီဖဲ့ꩻ နဝ်ꩻ။ ဖဲ့ꩻ ဖီကဒံသာဒဲးနဝ်ꩻ ဖီကဟၢမ်ပါဝင်ꩻဒံသာဒဲးနဝ်ꩻ ထူရွန် နီဖဲ့ꩻ တဲဒဲး အံႏလာဘ် အံႏခွာꩻ ဆုံꩻဖြတ်တရာꩻ ဒဲး။ နဝ်ꩻ အထီႏပဲ သေတဗာႏနဝ်ꩻ အဖြောင်းအဝ်ႏကမဲဗာႏ၊ အဖြောင်း အနီဗာႏ အဖြောင်း အနီဖြုံႏ အံႏစနီဖဲ့ꩻ။ မဲ့လိုထီႏဒဲးနဲနဝ်ꩻနဲ့ အမာꩻစခါ မန်ꩻခမ်းဝတ္ထုပွုံႏ ပ့ၤနၢ်အဝ်ႏတဗာႏ၊ ကစၢ်ဒါ နုဲင်ႏငံႏကာ ခမ်းကီး ကမ္ဘာႏလောင်းကီး အဝ်ႏထုတပုတ်။ အဝ်ႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻ နဲ့၊ စခါ ပါတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဟိၣ်ကျောင်ꩻကို လိုꩻကထာဗာႏ ဟိၣ်ကျောင်ꩻလဲ့ အသေနဝ်ꩻ။ ပါတဖြာꩻနဝ်ꩻ ထိုင်လထားပေ ထိုင်ဆွမ်လထားတန်တဗာႏ၊ လွေꩻဆက်ခွန်ဟော်ခမ်း။ ထိုင်လွေꩻဆက်ခွန်ဟော်ခမ်းနဝ်ꩻ သုဟော်ကလၢင်ခါငါနဝ်ꩻ ကိုကထွာသားနဝ်ꩻ ဟော်ဖၢင်သား၊ ကိုကထိင်ဟော်ဖၢင်သား တံခါမူး သမ်ထေးနွို့တဝ်း နဝ်ꩻ။ ဖေႏနွို့တဝ်းဒဲး။ ဗော်ခွန်ဖြတ် ဆူလာဘ် တနဝ်ꩻ၊ အမိဉ်ႏဖေႏခွေ တထောဝ်ဝါ နဝ်ꩻမ ခွေအီးဖေႏနွို့နာꩻ။ ရိုꩻကလောင် ဗော်တူကလောင် ဒဲး ဗာႏကျောင်းငါးသား တနဝ်ꩻ ထမ်းတထပ်ပေး တဖြော်။ ထမ်းခွန်ဖြတ် ဗာႏထမ်းခွန်ငါ ထမ်းချက်ငါ ထပ်ပေး။ ခွန်ရီဟန်နီယော နဝ်ꩻ၊ နာꩻလန်ဆက်ခွေထပ်ပေး ဒဲး ခွေသိုင်ငါ ဒဲး နာꩻမဲလဆု တမုဲင်ꩻ ဒဲး ကွီလ ရိုꩻနဝ်ꩻ။ မဲလရွန် ဒဲး အီးအန်တမ်း၊ မဲလခမ်း ဒဲး အီးဖေႏ ဒဲး၊ မဲလဆု အမျိုးမုဲင်ꩻ ဒဲး ကွီသိုင် ရိုꩻကလောင် နဲ။ အဒိုး ပနာဝန် ထပ်ပေးသားနဝ်ꩻ ကွီလန် တမုဲင်ꩻ ဒဲး။ ခမ်း ဒဲး ကသွန်တမဲလတဝ်း ဗွေႏ ဒဲး၊ ရွန် ဒဲး ကသွန်တမဲလတဝ်း ဗွေႏ ဒဲး၊ ကသွန်မဲခမ်းခွန် အချံ 100 ဗွေႏ။ အို မဲလဆု တမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻ မဲခမ်းခွန် အချံ 100။ ဗာႏယတလိုသိုက် ဟောင်းလိုဗာႏဟောင်း။ ဝင်ꩻနဝ်ꩻ ကွီရွန်နဝ်ꩻ ကွီခမ်းနဝ်ꩻ ကွီတယို ကွီတနဝ်ꩻ၊ ပါယိုတန်တာ ကွီခမ်း ပဒဲခွန် ဒဲး ရိုꩻ နဲ။ ပနာတမန် ပညာရှိ နဝ်ꩻ အဒိုး မွေးစု နာꩻမဲခမ်းခွန် ဒဲး ဖေႏခွန် ရိုꩻ ဒဲး ကတသွဲဗွေႏဗွေႏ ပနာ နဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ဒိုး ဖေႏ အဒါ အမူႏအမတ် သွဲဗွေႏဗွေႏ နာꩻ ပနာ ခမ်းခွန် ခမ်း မဲကွက် ပချံ မီးချံ ပိုမ်ချံ ပတိုးစအချံ 50 ဒဲး။ အို လစု လစု ဒဲး လလန်စု ဒဲး နဝ်ꩻ။ ခွေကကွီဆု ယိုနဝ်ꩻ ခွေတသရမ် ဒဲး ခွေသွာ အောက်ဒင်ကာ။ အဒိုး နကနသွာ ပမုဲင်ꩻ ဒဲး၊ အတံခါမူး စူဝေး အဝ်ႏ ဒဲး တံခါမူး ကအပၢၢ် ဒဲး ဟောင်းဝါ တနဝ်ꩻ။ ခွေသွန်ကနွို့ နဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻရိုꩻ ခွေကသွန် ခွန်မိဉ်ႏဖေႏဆု ဖေႏလာဘ် နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏဝွေꩻ တထောဝါ နဝ်ꩻမ ဝွေꩻ အီးအန်သွာ ရိုꩻ နဝ်ꩻ။ အဝ်ႏ နဝ်ꩻ ဒဲး နဝ်ꩻ အကဲခွန် အချံ 100 နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ ပမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻ၊ ဖေႏဗာႏ တံခါမူးသား။ ပနာဝ် နဝ်ꩻ အပညာ အဝ်ႏ နဲ၊ အဝ်ႏ ဒဲး နဲ နဝ်ꩻ။ ပါသူ အံႏလာဘ် နဲ နဝ်ꩻ ဒိုး နဲ နဝ်ꩻ ဝင်ꩻတိုင်ခွန်အခါ ဝင်ꩻတိုင်ဒါ နဲ နဝ်ꩻ။ ကွီခွန် အချံ 100 နဝ်ꩻ အကဲ 50 နဝ်ꩻ ဖေႏပါသူ။ အဒိုး တိုင်ပါသူ ဒဲး ခွန် အချံ 50 နဝ်ꩻ ဒဲး သွဲဗွေႏဗွေႏ တမွေးတမ်ကနာ နဲ ထုံနာ အံႏလာဘ်သား ဒဲး နဝ်ꩻ။ အဝ်ႏ ကဗိုနဝ်ꩻ အဒါ ချက်ခါ ငါရိုꩻ တမ်းမန် ပငါပရာ နဝ်ꩻ။ ပ နံပါတ် 5 နဝ်ꩻ အလင်္ကာ အဝ်ႏ ခမဲပုဒ် နဝ်ꩻ၊ နီ ထူးပူးဖြာလ ဒဲး၊ ထူးပူးငါလ ဒဲး၊ ထူးပူးဖြာ မဲ့နဲ့ ဘိုးလဝင်ꩻ သေတဗာႏခါ မဲ့ငါ နီဗာႏ။ အံႏချာနီဖဲ့ꩻ ကျဲင်ကျဲထီငါ။ အံႏချာနီဖဲ့ꩻ ကျဲင်ကျဲထီငါ။ တရာꩻကျူံဖြတ် အံႏလာဘ်အံႏခွါ။ တရာꩻကျူံဖြတ် အံႏလာဘ်အံႏခွါ။ ဓမ္မသတ်ထဲဖြတ် နောဝ်ꩻခါ။ ဓမ္မသတ်ထဲဖြတ် နောဝ်ꩻခါ။ ဓမ္မသတ် ကရိုꩻနောဝ်ꩻ တရာꩻဥပဒေ နော်၊ တရာꩻဥပဒေနောဝ်ꩻ အဝ်ႏနဲ့ဒိုမွန်၊ ပါꩻမုဲင်ꩻဖေႏအာ တဲ့ ပါꩻမုဲင်ꩻနွောင်ꩻ၊ ဥပဒေ ခက်ကြီးစာ နော်။ မဉ်ႏအာ ငါ တဲ့ နော်၊ နာꩻ ခေတ်တခါ ကအကျိုꩻရ ကအကျဉ်ꩻယာ ကအရိုꩻနောဝ်ꩻ ဥပဒေ ခက်ကြီးနောဝ်ꩻ ပါꩻမုဲင်ꩻရဲ ဒါ မဉ်ႏထွာ နွောင်ꩻနဲ့ နော်။ အတွုံ မဉ်ႏထွာ ဥပဒေ အတွုံ အပါ မဉ်ႏနွောင်ꩻ မာꩻနွောင်ꩻ၊ အပါ မဉ်ႏသွုံꩻ မာꩻသွုံꩻ နော်၊ ဓမ္မသတ် ကရိုꩻနောဝ်ꩻ။ ကိုင်ပါတာ။ အလဲ လားမာ။ ဗေင်ႏမင်း ဖြုံႏအမုဲင်သူ၊ ဗေင်ႏမင်းကျာꩻတမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ လျှောက်ဖျင်နီဗွေႏဘုရာꩻ။ ကသွံဗေင်ႏမင်း ထန်ႏနာꩻဗွေႏတဲ့ ဝင်ꩻတကောက်ခမ်း တသီးဝီ အတန်ဖိုꩻတန်တသိန်ꩻတန်နဲ့ လိုꩻသီးနောဝ်ꩻ လွေꩻဖေႏတော့ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ လွေꩻဖေႏတော့ ထွီႏဟံႏတာႏ အန်ချီသောအီတာ နော်။ ထွီႏဟံႏ ကအီးချီတဲ့ ဆိုနောဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻအန်တမ်ဖေႏတွမ်ႏ တကောက်ခမ်း။ ဗေင်ႏမင်းထီႏလန်ခါနဲ့ နော်၊ တကောက်ခမ်းသီးအမျိုꩻ နော်၊ အမျိုꩻ အန်ထွီႏချီသော မွေးနေး နော်။ နောဝ်ꩻ ကအီးထွာလဲဉ်းနုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ အွဲ့နဲ့ ဟော်ခံꩻကောသလ သာဝတ္ထိ ထနမင် မဟာ ထွာဝင်ꩻဒါကျာꩻ ဗေင်ႏထီနန် ဗေင်ႏမင်း ထူဆန် အတိတ်ဖေႏ ချာငါနောင်ႏလွေꩻ တချားဖူ မုရောင်တရူ သာသနာႏ အီးထဝအခါႏကို ထွီႏဟံႏဖြာꩻယို အီးကျုံႏဗာႏလိုꩻဟောဝ် သူတကာ ကျုံႏဌာန၊ အီးဟွိုန်ငဝ်းလျား ထွီႏချီသော တဘောထုမ ကျွန်ထိုꩻဗာႏတဲ့ နော်။ ငဝ်းလျား ပသီးနီနာꩻသီး အီးဟွိုန်ဗာႏ အီးထီႏဗာႏလဲဉ်း လိုꩻဟောဝ်။ ပိုမူႏ ကညာပေလျား ကျန်နုဲင်ꩻမဲ့ ဝင်ꩻအီးအိုင် မွိုးဖါ ရပ်ခိုင် ပန်းပန်သ လိုꩻဖြာꩻ ချုံမ ကော့ပ်နာတာ မွိုးဖါ အငဝ်း ပို့ချန်လို။ အီးတိုႏထာꩻငဝ်း ပိုမူႏအာ ကထွာ မွိုးဖါ သကခိုင် မဉ်ႏတိုႏချားချား ခွန်ယုတ်ကျိုး နီလိုꩻသီးယို နော်။ ခွန်သီးနောဝ်ꩻ ထိုင်ႏအကြံဝရ ထိုင်ႏဒါႏတဝ်း နော်၊ ခမ်းထီအရေꩻဖုံႏ နော်။ အလောင်းမာꩻလူထုထမ်းသား အများသူတကာဖုံႏယို နော်၊ ကပို့တန်ဆင်ꩻရဲႏလန် ဒုက္ခလဲ့ ရပ်လန် ဗာႏတန်တော့ ကျိန်ကျန် ဝတ်သားတရောင်တဝ်း အံႏသားတရောင်တဝ်း ထိုင်ႏတပလဲ ဝတ်ထိုင်ႏတပလဲ ကျုံႏတဝ်းတန်တော့။ အဝ်ႏပိုမူႏတဲ့ ဖေႏဗာႏခန့်လိုꩻယုတ်ဖုံႏတဲ့ နော်။ နဲနွမ်းမန်ခါ နုဲင်ႏငံႏတောႏယိုဟာ ဝင်ꩻကအလဲ ဟောꩻပြောတဲ့ ကိုချောက်ကို ဖုန်တော့နဲ့ နော်။ နီဗုဒ္ဓဘာႏသာႏပိုမူႏ ပို့ယောင်ကျူး ပိုမူႏယောင်လေ ဘုန်းကြီး နော်။ ဖေႏကတွမ်ႏထွာဗာႏမူႏတော့ ဝင်ꩻလိုꩻလိုꩻလံ ဖေႏကတွမ်ႏထွာဗာႏမူႏတော့ ဝင်ꩻဘာႏသာႏလံ နော်။ ဝင်ꩻဟောဝ်နဲ့ ဟောဝ်တဝ်းနဲ့ ကပို့ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ တကောက်ခမ်း တန်ဖိုꩻတန်တသိန်ꩻယို နော်။ ပေါ်ထွီႏချွေးချွေးချီသောတဲ့ ကျွန်ထိုꩻဗာႏ ကျွန်ထိုꩻဗာႏ ထွာထိုꩻလျား ထာꩻအလကား။ ဝင်ꩻကကျမ်းတော့ နီခမ်း ဝင်ꩻကကျမ်းနီထီ ဝင်ꩻတွိုက်တွမ်ႏလိုꩻတဲ့ နော်။ တွိုက်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻ တွိုက်တွမ်ႏလိုꩻတဲ့ နော်။ တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻသီးနောဝ်ꩻ ထွာတဲ့ လိုꩻခမ်းလင် ဝင်ꩻဟဲ့ ဧည့်နုဲင်ႏငံႏသား ထွာတဲ့ထင်း၊ ထွာတမုဲင်ꩻ ထွာတဲ့ထင်း ထွာဝင်ꩻကလာꩻလိုꩻမျိုꩻ ထွာတဲ့ထင်းနောဝ်ꩻ ကမာꩻမှတ်ပုံတင်မန်းခမ်း နော်။ ပမာတဲ့ ဝင်ꩻစစ်အမွိုးအဖါ အမွိုးဖြာꩻအဖါဖြာꩻ သွံဆက်လစ်ဆက် မီးကုတ်ခမ်းယို မီးခွါခမ်းယို နော်။ ဝင်ꩻအီးဖေႏမှတ်ပုံတင် နော်။ ပေါ်တဒေါ်နောဝ်ꩻတဝ်း မွိုးဖါ နီသွံလစ်ဆက် ပေါ်ပြဆက်ဖေႏ ပေါ်တလတဝ်းတဲ့ မှတ်ပုံတင်ခမ်းယို ဝင်ꩻဖေႏနီ လက်မှတ်ခမ်းယို နုဲင်ႏငံႏသားလက်မှတ် ဝင်ꩻဖေႏတဝ်း၊ ထွာတဲ့ထင်း ခွင့်ꩻလွေꩻလ ဗေင်ႏကလိုꩻခမ်းယို။ ထိုင်ႏတဝ်းနဲ့ နော်။ တဲ့ ဥပဒေခမ်းယို ထိုင်ႏကမာꩻဖေႏနောဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနောဝ်ꩻ ကျံလွဲနုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ကျံလွဲဗုဒ္ဓဘာႏသာႏမူႏ နော်။ ကျံတမုဲင်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏမူႏနောဝ်ꩻ သင်ထွာတဲ့လဲဉ်း လိုꩻခမ်းယို နော်။ ထွာလဲဉ်းသီး လိုꩻနုဲင်ႏငံႏယို ဝင်ꩻလက်မှတ်ခမ်းယို အဝ်ႏလဲဉ်း ပေါ်လလဲဉ်းသီး လိုꩻခမ်းယို ကရိုꩻနောဝ်ꩻတဲ့ ကအီးလုလင်အပူနောဝ်ꩻတဲ့ ထွာလဲဉ်းသီး လိုꩻခမ်းယို အီးမာꩻမှတ်ပုံတင် ယပ်နေး ယပ်တဒုံ နော်။ ယိုလဲဉ်းသီးနောဝ်ꩻက မဉ်ႏထွာကသီး လိုꩻမျိုꩻကျမ်းကျမ်းနောဝ်ꩻ နော် အီးမာꩻမှတ်ပုံတင် ကတမန်တေကျိုးတဝ်း။ မဉ်ႏလနီလိုꩻပအိုဝ်ႏမူႏ တရိုတဝ်း ဖြဝ်ꩻမူႏ တရိုတဝ်း မန်းမူႏ တရိုတဝ်း ဝင်ꩻသင်လိုꩻခမ်းယိုလဲဉ်းသီး။ နဝ်ꩻတဲ့ အန်စွမ်းသော့ဝွေꩻသီးဘာႏသာႏ အနွို့ဝွေꩻသီးဘာႏသာႏ အနွို့နေ အနွို့ချေနေ မꩻတနွို့တဝ်း အန်ယမ်ကျမ်းဖြာꩻပုင်ပုင် အနစ်အနမ်ကျနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမꩻလဲ့တဲ့နော်။ သက္ကစီသရက ဝင်ꩻအထီဘခုအာလဲသီးမနေ ဖါတန်တော်ဝါမမဝါဝါမြင့်သီးဖုံႏ ပီပီဘိုဝင်ꩻကအပြာနဝ်ꩻနော်။ မရန်ကုန်ပင်ကလဲန်ကမ မခင်မျိုးဦး မလောင်နဝ်ꩻ အသက္ကနီရှိနဝ်ꩻ တော်လံဝွေꩻသီး မွူးဖါထျာတဲ့ သင်လူဗာႏချာတဒုံ သင်တန်ဗာႏချာတဒုံတဲ့ ဖြာꩻတဲ့ ဖေႏဝါတဒုံတဲ့နော်။ နီလိုꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻထူႏသီးနဝ်ꩻတကား အကိုက်အပိုအလီနဝ်ꩻ ဝင်ꩻထင်ႏစွမ်းသော့ဝင်ꩻဘာႏသာႏ လါကျမ်းခမဲမျိုꩻနဝ်ꩻ နီမျိုꩻ အမါအမူနဝ်ꩻတဲ့ အန်စွမ်းဝင်ꩻဘာႏသာႏ လါကစိန်ကြော်ကျနဝ်ꩻ နွို့ကစိန်ကြော် ကုတ်ကစိန်ကြော်ကျနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဘာႏသာႏနဝ်ꩻတဲ့မျိုꩻ ကလုလောင်လဲအပိုဖေႏနဝ်ꩻ ထင်ႏထွာသီးလိုꩻခမ်းယို ထင်ႏထွာလိုꩻနိုင်ႏငံႏယို နဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻလါထင်ႏသီးနီလိုꩻတကီးမနေ အမါလါကျမ်းဗာႏကထင်ႏထဲကျနဝ်ꩻ နီသိုမ်ကုတ် နဝ်ꩻ ဝင်ꩻကျမ်းနီခမ်းနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဆမ်းလုအပိုနီနဲ့ ဆမ်းမဲင်လါတဝ်းပို ဝင်ꩻသိုမ်နဝ်ꩻ နီမီးလုဝင်ꩻနီ ဝင်ꩻလုဝင်ꩻလိတ်ဝင်ꩻငတ် ပအနင်းနီသိုမ်ချီနဝ်ꩻ နီမီးအဝ်ႏနီလိုꩻ 100 တဲ့ ဝင်ꩻတိုးသီး 200 300 ဝဲတနယ် အနာဂတ်ချာနီအိမ်လိုမလာနီအောင် အတဒု မီးနဲရဲယူခါတဲ့ ခဲခမ်းခါတဲ့ ဘူးဒီးတောင်မွန်တဝ်းနော် လိုꩻကူချီ ကူလိုꩻ 100 နဝ်ꩻ ကူချီငတ်နဝ်ꩻ ထွာနဲ့သီးဝင်ꩻမလမ်း ဝင်ꩻဒုံနီနွို့ကလုတလတဝ်း ဝင်ꩻဝေင်ꩻနီနွို့ကလုတလတဝ်း ဝင်ꩻမီးသီးနဝ်ꩻအာနဝ်ꩻနေ။ တနီꩻခါ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏခါနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမဲနုမဲခါနု ဝင်ꩻမဲထမ်းမဲခါထမ်း အဖေႏအန္တရာယ်အောင်နေ။ လွေꩻလုလုတလပ်တဲင်လုလပ် မင်းသားသမိုင်းသား ဖေးသမိုင်းဖေး တသီးမီးထိုင်အာသီးနဲနဝ်ꩻနော် နီလွေꩻသော့အသီးခါလာနေ။ ပပမလေးရှားခါယို ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏခါလေအဝ်ႏ မꩻသီးဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ အဝ်ႏလဲသီးဝင်ꩻသွတ်နေသီးမဲတနယ် ကျဉ်းကြနေနော် ဝင်ꩻချစ်ဝင်ꩻအာကရိုနဝ်ꩻ ကဘို့နဝ်ꩻမ နီဗုဒ္ဓဘာႏသာႏပအိုဝ်ႏပမူႏဖုံႏတဲ့ တကောက်ခမ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွီဟမ်းဖေႏကတောမ်ႏချီသော့ဗာႏမုဲင်ꩻဒါႏ ဝဲနေနော်။ နဝ်ꩻ တကောက်ခမ်းမူတန်းထမိုင် တန်းတသီး သော့ထွီဟမ်းပဖေႏတဲ့ ထွီဟမ်းချီသော့နဝ်ꩻနော် အလကကနဝ်ꩻ ပဲခမ်းဗာႏတမွေးနေ ကိုꩻကွယ်ႏချာနီဘာႏသာႏတဲ့ ဖေႏကိုꩻကွယ်ႏတဝ်း အီသင်လူ အီသင်တန်ချာမွူးဖါတဲ့ ဖေႏသင်ဖေႏတဝ်း ဖေႏလူတဝ်း ဖေႏတန်တဝ်းတဲ့နော် တမွူးဖါစုံတမ်းအောင်တဲ့ အန်ဝွေꩻအမွူး အန်ဝွေꩻအဖါ မအငတ်တဝ်း အန်ဝွေꩻတဝ်း နီဘာႏသာႏမွေးတဝ်းလို့နော်နေ။ အောင်သွန်ဖေႏအောင်ချဖေႏတဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ကဘို့နဝ်ꩻမ အနဝ်ꩻ ယပ်တမျိုꩻ ကဘို့နဝ်ꩻမ လိုꩻဖြာꩻတဲ့ ဖေႏကတောမ်ႏယပ်စဗာႏမုဲင်ꩻဒါႏ နီဗုဒ္ဓဘာႏသာႏဖုံႏတဲ့ ဖေႏကတောမ်ႏချဗာႏမုဲင်ꩻဒါႏတဲ့ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ အလိုရှုံးလလ ဝင်ꩻတိုင်ထမိုင်နေ ဝင်ꩻလင်ကထွီဟမ်းတဲ့ တိုင်ထမိုင် မွေးနေ။ ကဘို့နဝ်ꩻမ လုငဝ်းမွူးဖါဖူးပေ မူပေဖုံႏ အသို့အကုန်းငမ်းနိုင်နိုင် အသို့တဲ့ အငမ်းပါလျာ အကုန်းတဲ့ အငမ်းပါလျာ အကုန်းတဲ့ ဟိုးလိုလားတဲ့နေ။ ဟိုးတောမ်ႏအကုန်းတဲ့အချာတဲ့ ဗာႏတောမ်ႏအသို့တဲ့အချာတဲ့လမ်း အဝ်ႏကျနီဖဲချာတဲ့လမ်းမွေးနေ။ ကဘို့နဝ်ꩻမ အလိုႏသတိကနန်း ကဘို့နဝ်ꩻမ လိုလောင်မငါပရာ တကောက်ခမ်းငိုတန်ဖိုတစင်း ထွီဟမ်းချီသားဖေႏဗာႏအကင်း။ လိုꩻမျတ်ဗိုလ်မူ လိုꩻယုတ်ထူႏသိမ်း၊ နံတောက်ပါ ခမ်းပါအသုန်တိန်။ ရာဇဝင် ဖတ်ကြသမိန်။ အိန္ဒိယခမ်း ဗိုန်နေဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ နိုင်ႏငံႏတွေ၊ ဝင်ꩻထိုင်မှာ အနေနဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏကတဲ့ အဝ်ႏခြေတွေ တကျူတကျီ။ ပါကစ္စတန်နိုင်ႏငံႏ အာဖဂန်နိုင်ႏငံႏ ဗိုန်နေဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ နိုင်ႏငံႏတွေ ယိုခါ အဝ်ႏခြေက ဖြာꩻတူတူသောတဲ့ ပါအနီအောင် မတာ ပါလမ်းတဝ်းမမြောက်နော်။ ဖြာꩻတူတူသောမင်းတဲ့ တဟောꩻတတ်တဝ်း တရာꩻမင်းတမꩻတတ်တဝ်း ထမာမင်းတဲ့ အုံတွေဘူးဘူးမင်းတဲ့ ပါအန်သောနေအောင် ပါသောတာနော်။ သုံးတော်မူသော ရဟန်ꩻသံဃာႏ အနွို့ပြုသာသနာႏနော်။ တနုနဝ်ꩻ တဒုံနော်။ ပါတဲ့ အင်ဒိုနီးရှားဖုံႏ၊ မလေးရှားဖုံႏ၊ အင်ဒိုနီးရှားခမ်း ဗိုန်နေ 700 ကျူ၊ အင်္ဂလိပ်သက္ကရာဇ် 700 ခွံ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ တန်လွဉ် တဲ့နဝ်ꩻနဝ်ꩻမ ကလာꩻခမ်းလင် အာရပ်နိုင်ႏငံႏတွေ လွဉ်နွို့ ထိုင်လအနင်းနီရ ဒိုင်းခါယိုနဝ်ꩻ ဖာလိုဆောင်ဘာႏသာႏတော့ အနင်းနီရတဲ့နော် ခင်ဗျာနော်။ ဝင်ꩻလုလိုꩻထားနဝ်ꩻ နီမီးလု ဝင်ꩻလိတ် ဝင်ꩻလု ဝင်ꩻသွတ် မွေးတနဲ။ ဝင်ꩻနင်းနီရနဝ်ꩻ လိုꩻဦးရေႏ ဝင်ꩻနင်း နင်းသီးနီ ဝင်ꩻနင်းနီနဲ့ ဝင်ꩻတဖေႏအုံနီတဝ်း နွို့ဝွေꩻသီးဘာႏသာႏတဲ့ နွို့ မီးနွို့တဝ်းပဲ ဝင်ꩻမꩻသီ ပင်ပင်နဝ်ꩻ နွို့ဗာႏ လိုꩻချေနဝ်ꩻ နိုင်တဝ်း လိုꩻအာနဝ်ꩻက ဒါမှ ထွီဟမ်းတဲ့ ဖေႏကတောမ်ႏ ချီသော့ ဝင်ꩻမွေးတဝ်း တကောက်ခမ်း နမအကထံ ထမိုင် တဲ့ လဲငါဖျာ အမိုင်ထမိုင် နံပါတ် 7 အမိုင်နွုတ် ထမိုင်နဲ့တဲ့ ဘာဖြာꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဝေ့ခံတဖျားဖက်ကြီး အကထုခလာဖဲနဝ်ꩻ ထွီအံႏနဝ်ꩻ အံႏချူ ခဝေ့တဖျားအထုလား အဝ်ႏနေအောင် အဝေ့ထုထု ထွီအံႏ ဝေ့ထုထု ထွီအံႏတဲ့ နဝ်ꩻနဲ့ နဝ်ꩻနော် အတိတ်ထမိုင်ဘို့တဲ့နော်။ အတိတ်ထမိုင်နဲ့ ကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ တဲ့နော်။ နဝ်ꩻနော် ချင်းနံခွေချီနီနာ ချင်းအမူးလွမ်တကားတဝ်း ချင်းတော့ အခိုလွမ်တကားတဝ်း ချင်းအမူးနဝ်ꩻ လောကလိုꩻခမ်းလိုꩻထုံးကြည့်ကွာ မကောထုံးစားအဝါမလဲထုံးခါငါ ကထွာအမကချန်အုံဖြုံး မနေအောင် နဝ်ꩻနော် ဝင်ꩻဝေ့တဖျားတောမ်ႏ ကအံႏချာလို့နော် ယဟန်သနာ အမာထုံး အဝါအုံတိုးတဖက် မနေ ဘွားတဲ့ ဒေါက် ဝေ့တဖျား ထူလာနေအောင် တော့နော် ယဟန်အဟွန်ပါ အမာဖျားလေ အမာဖျားလေ တော့ဖက်နဲ့ အဝါလေ ပစလေ ဘာတော့မတင်နေ။ မွေးတယ်လေ နမဖဲကတော့ ဖာပါမတားနဝ်ꩻ ကောကထုံးစား ယပ်ခါခိုင်နဝ်ꩻ နုချေနုနာ ပနီချေနောက်ချေ ထံချေသုချေ သွမ်းသံလင်မုန်ပွန် ထံနံကြံ လင်တုံးကီ ယပ်နဲ့ ယပ်စနဲ့ မအောက်ကဲ ခါစား ကောကရုံ ကောကစုစား ကရုံတနောက်တဲ့ သွမ်းဖြူငါမုန်တောဝ်း သွမ်းယါငါမုန်တောဝ်း မနေ မင်းထုံးတဲ့ ဝါတဲ့ အုံငါမုန်တောဝ်း သွမ်းချောင်းငါမုန်တောဝ်း ယါ အောက်ငါမုန်တောဝ်း ဘီယာနဝ်ꩻ မနေ တဲ့နဝ်ꩻ ဒေါ်လိုꩻမူႏလွမ်တကား ဒေါ်လိုꩻခို ချင်းလိုလိုတနဲ့၊ ချင်းလိုလိုတဲ့။ ဘာဖြစ်နမ လိုငါတမ်း ပငါပရာ။ ပါဝေတဖြူ ထွီႏအံႏချွီဒါ။ ပါဝေတဖြူ ထွီႏအံႏချွီဒါ။ အချိုင်းနီကို မူႏယိုကြွားတာ။ အချိုင်းနီကို မူႏယိုကြွားတာ။ အချိုင်းနီကို ဖိုယိုကြွားတာ။ အချိုင်းနီကို ဖိုယိုကြွားတာ။ အဝါထုံးငါ အုံချာလေးပြာ။ အဝါထုံးငါ အုံချာလေးပြာ။ အမန်ထုံးငါ အုံချာလေးပြာ။ အမန်ထုံးငါ အုံချာလေးပြာ။ ချိုကြသေး နေသေး မာꩻပေးထွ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 ာ။ နောက်တစ်ဖျားထုံး တစ်ဖျားတော့ယါ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ သွမ်းပါကဝေ့တဖျားတဲ့ ထွီႏကအံႏချွင်းခလာနဝ်ꩻ ပြီးတော့အောင်တဲ့။ အမ ဗိင်မန်ခံ အမိုင် ထမိုင်၊ အမိုင်တော့ ဗိင်မန်ခံနဲ့မိုင်နဲ့တဲ့။ ထီဖုံးတဖုံးကိုတော့နဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ဗိင်မန်ခံထီကထမိုင် ထီဖုံးအဖုံးတရဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏခရင်ခရော့တဲ့တဲ့ နဝ်ꩻ ထီဖုံးအဖုံးတရဲ အဝ်ႏခရင် ကတော့ ထီဖုံးတရဲ၊ ထီဖုံးတရဲအထဝါကိုနဝ်ꩻ ခရင်တန် ထီဖုံးတန်အဝ်ႏတဖုံး၊ ထီဖုံးတရဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တဲ့ထဲမ် တဲ့ဘာ ထီဖုံး ထီခရင်တန် အဖုံးထဝါတဖုံး အဝ်ႏဖြုတ်လဲင်စု အဝ်ႏလွဉ် အဝ်ႏလိူဝ်လဲင်စု ကရောန အဝ်ႏထဲမ် ဗေဘဒတိတိ ဖိုင်ပေဖိုင်ႏနဝ်ꩻဒဲး နဝ်ꩻ အဝ်ႏသဲက်တဖြဲ ဒ်ဗိင်မန်ထီးခါနဲ နဝ်ꩻ ဒဲး နဝ်ꩻ ဗိင်မန် ဖိုင်ပေ ဒွမ်း ဖိုင်တန်၊ ဖိုင်တန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလွဉ် အဝ်ႏလိူဝ်လဲင်စုနဝ်ꩻဒဲး၊ ဖိုင်ပေနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ အဝ်ႏထွက်သော့ ဗေဘ ဖိုင်တန် နဝ်ꩻ အကျဉ်းခံႏ ထမိုင်နဲဗွေး ဒဲး မွို့တကုတ်နင်ညါ ဒန်ခွန်ႏ အတိတ်ဗေးဖြောင့်ထီး ထန်းဆရာ ထီးဖိုင်တြဲၤ ဖိုင်ပေဖုံႏ ဖိုင်ခို ဖိုင်နီခမ်ႏ တွို့ꩻကျန်ထီးခေတ် ထွက်သော့ဗာႏ။ ဖိုင်တန်ကအဝ်ႏသော့အခါ ထီးလွဉ်ခု ဖိုင်တန်ဆူနဝ်ꩻ လွဉ်ဖြိုင်ဒွား အဝ်ႏထွက်သော့ဗာႏ။ တလီလျာ ဖိုင်ပေဖုံႏအာ ထွက်သော့ရောင်ႏ အီထွာမိုင်ကောင်း ထူႏချန်ႏငါႏ ခွေသွန်ရီဗာႏ နီဗွေးအော လဝ်းနီဗွေးဖရာ၊ ထိုင်လဝ်းနီဗွေးဖရာ၊ နီဗွေးဖရာရောလဲမး ဒဲး ထိုင်တွို့တနံၤခါ ခွန်သီးအကျန်တရာ ထိုင်တမဲန်တဝ်း၊ ထိုင်တစုတ်တဝ်း။ ထိုင်အတိတ်ကာလ အနာဂတ်ကာလ တွို့ꩻချာတနံၤခါ ကရောဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖိုင်ပေနဝ်ꩻခါ ထမ်ꩻသာဖုံႏ၊ ဖိုင်ပေနဝ်ꩻ ထမိုင် ထမ်ꩻသာလူထု။ ဖိုင်တန်နဝ်ꩻ ထမိုင် ခွန်သီး ရာဇာသီး နဝ်ꩻ။ ဖိုင်ပေနဝ်ꩻခါ ထမ်ꩻသာဖုံႏ အမ်းအဝ်ႏ အမ်းမ အမ်းနီခမ်ႏ သော့ဗာႏ။ ဖိုင်တန်ခွန်ရာဇာ ခွိုꩻဖြိုင်သုမ်ႏငါႏ ကျိုမလ ဒုက္ခရပ်စ ခွဲ့လီယၤ ခွဲ့လီလျာ ဗိတ်စေခြင်းအာ မစေ့နၤ အီချက်သွင်ဗာႏ ခွန်ကြောက်ထဲ ပော့အဲန်ထဝ်းရပ်စ လိုချင်ရဲ ရွန်မူရွန်ပဲ မခိုင်ထီး တတောင်းငတ်ပြီး ဝင်ရွန်မိုက် ရွန်သော့ခန့်လိုက် ဝင်သမ်လို ဝင်နုံးနဲ နုံးတနဲ မွို့ရဝ်လွန်သော့ခန့်လိုက် ကရူလွန်သော့ခန့်လိုက် တွန်သော့ခန့်လိုက် ဝင်သမ်လို မီကုထာထို အဲန်ထဝ်းဟမ်း သော့ဟိုအီအမ်းမင်းလက်ခံ ဝင်သမ်ခံကျ ငါးလိုက်ငါး။ ခွန်ယုပ်ရာဇာ ထွန်သော့ဖိင်ႏ ခွန်တန်သီးနဝ်ꩻ ထိုင်တဟဝ်တဝ်း၊ ထိုင်တထမိုင်တဝ်းလဲင်ဒီး။ ခွန်သီးကိတ်ကျ ဒဲး ခွန်သီးထမဒဲး ဒဲး ထမ်ꩻသာသီးနဝ်ꩻ မာꩻဖေးဗာႏသော့ ရပ်လူထု အမ်းလင်လူထု နစ်ကျလူထု လောင်လွန်လင် နဝ်ꩻ။ ပပုနဝ်ꩻမး ချောင်းချောင်းဝင်ကြေး လွေသော့ဗာႏ ကျိုးလမ်းကျိုးပါ စရပ်ရီ ကြေးနဲ ကြေးတနဲ ခွိုင်ယိုဟဲ ခွိုင်နဝ်ꩻဟဲ အနီယို အနီနဝ်ꩻ လမ်ဖေးဗာႏ အွိုယိုယို နဝ်ꩻ။ ပပုနဝ်ꩻမး ချောင်းချောင်းနီဗွေး အဲန်ထဝ်းသီးမဒဲး ထုံးနုံးထုံးကြေးကျ ကျော်မူကျူပဲသီးမဒဲး ဗာႏအလန်ကြေးနဝ်ꩻ ချောင်းချောင်းဝင်ကြေး လွေသော့ဗာႏ ကျိုးလမ်းကျိုးပါ စရပ်ရီ ဖောက်ဖေးဝေသီး ခွန်ယုပ်ဖုံႏ တြဲၤဖိုင်ဖုံႏ လဲင်စံစဲင် ကော့သော့အဲန်ထဝ်းနဝ်ꩻ လျာဟုဟု နဝ်ꩻ။ ဖိုင်ပေသီးနဝ်ꩻ ကော့သော့ဖေးသားအဲန်ထဝ်း နဝ်ꩻ။ ပပုနဝ်ꩻမး ခွန်သီး ကြောက်သီးအတားနဝ်ꩻ ထမ်ꩻသာသီး ရပ်လွန်ဖေးဗာႏ မာꩻလွန်ဖေးဗာႏနဝ်ꩻ။ နခေတ်ကျော်ခါ ဥပဒေပြောင်း တပေါင်းခင် ပိုင်လင်းနဝ်ꩻ ဟောက်ထမိုင် ချောင်းချောင်းလုပ်အားပေး အဝ်ႏတနဲ။ ချောင်းချောင်းလုပ်အားပေးနဝ်ꩻ ခွန်သီးတမာꩻ ထမ်ꩻသာသီးမာꩻဖေးဗာႏသော့ နဝ်ꩻ။ ကိတ်ကျကြေးအာနဝ်ꩻ ခွန်သီးမာꩻဖေးဗာႏ၊ မာꩻချောင်းချောင်းမာꩻဖေးဗာႏ၊ ခွန်သီးအတား ချောင်းချောင်းမာꩻဖေးဗာႏ ကြောက်သီးအတား။ နမ်တာနလဲင် အီအိုင်မာꩻ နီဗာႏစံ နဝ်ꩻ။ ဖိုင်ပေနဝ်ꩻ ထဲမ်ဖေးဗာႏထမိုင် ဖိုင်တန် လောင်ပငါဗရာ ထီးဖိုင်ဗွေလဲမ် ထဲမ်ထဲင်လိုဒါ။ ထီးဖိုင်ဗွေလဲမ် ထဲမ်ထဲင်လိုဒါ။ ခွန်အကျိုးရာ ကြေးကျချောင်းရာ။ ခွန်အကျိုးရာ ကြေးကျချောင်းရာ။ ထမ်ꩻသာမူဖိုင်ႏ မသိုပ်ဖေးဗာႏ။ ထမ်ꩻသာမူဖိုင်ႏ မသိုပ်ဖေးဗာႏ။ ခွန်ချမ်သာ ရပ်ဗာႏ ထမ်ꩻသာအာ။ ခွန်ချမ်သာ ရပ်ဗာႏ ထမ်ꩻသာအာ။ နဝ်ꩻ အမိုင်သွတ် အဂိုဏ်းအမိုင်ကိုး ပရိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းထီးဖြောင့်ထမိုင်နဲ။ ဗေင်ႏမင်းထီးဖြောင့် ထီနောင်တန်တဖြုံႏ၊ ထီနောင်တန်တဖြုံႏ တနဝ်ꩻ တွို့အထဝ်းဝါ တနဝ်ꩻ ယူလဲတနုာ်တဝ်း၊ ဝါလဲတနုာ်တဝ်း၊ ဖိပနာလဲတနုာ်တဝ်းနဝ်ꩻ၊ သင်ပြဝါပြတငါလဲတနုာ်တဝ်းနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏတဒူ။ တွို့အချွန်ကူ တွို့အချွန်ဖန်း တနဝ်ꩻ ဖိတဲ့လင်ဝါ ပနာတဲ့လင်ဝါ ကျိုးႏထါသွင်ထါသား လင်နုာ်သော့ လူသော့ ဝါသော့ သုမ့ၢ်တဲ့ သမ်အဝ်ႏကျိုးႏ။ ထီးဖြောင့် ထီနောင်တဖြုံႏနဝ်ꩻ အထဝ်းဝါနဝ်ꩻ ကဒူ တွို့အသွင်နဝ်ꩻ ထမိုင် ကျိုးႏ နဝ်ꩻ။ အဓိပ္ပာယ်ထမိုင်နဲ နဝ်ꩻ။ ပါပရာဇာအီးလင်းအာ တောတောင်တစ်ခါလိုအီးကုၼ် လိုဟဝ်သူတောကောင်းထန်ဝိင်ဆောင် ခိုးသွားတောတောင်တစ်နုံရပ် ဝိင်ကိုယ်ဝင်ကျပ်ကျဲခမ်းထီ အမျိုးခွန်သီးသဘူးချါ တဒူအောက်ငါသပြောဒု ကောင်းခါလိုတန်အောင် ခူဝိင်ချောင်းချောင်းဝင်ရမ်းသအောက် အက်ဘိင်းလဲ့မလႃးအမ်းမအူး နိုင်ကျွန်အီးသွီရီးကျပ်ကျါ ခေတ်လေနီနာတဒူအိုၼ် သထီးမငိမ်ခိုးလျားငါ။ ခမ်းထီနဝ်ꩻ ဝိင်တန် ခူတန် ဝိင်တန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကျိုးႏအမူးတန် ခွန်သီးအမူး မန်သီးအမူး အာငါ ထမိုင်ငါငါနဝ်ꩻ ထမ်ꩻသာသီး ထမ်းတဒါတဒုံးလဲတော့ ထန်းအိုင်က ဒိုင်တောကို ဝုန်းမိုင်ဝုန်း ပိူင်မင်း အင်္ဂလိပ်ကျိုး ဂျပန်ကျိုးနာကယိင်းထန်းဆရာ မနုၤ ဝိင်ကယိင်းတန် ထန်းထန်းမလွန်ထျားဝုန်း အိုင်ကတခါကို လိုဖြာဝုန်းကအထွတ်ငါမအောက်မနုၤ ခေတ်တန်ဟောက်သနေမနုၤ။ အကူနဝ်ꩻ ထောက်သမိုင်း တဒူနဲ့ ရန်ကုန် မန္တလေး ဝေင်ꩻပါကမဲဝေင်ꩻ၊ နီကောင်လောင်းဆောင်ဖြာꩻနဝ်ꩻ ထမ်းသားသီး အောက်ခဲနေဒုံ ဝဲတနေ အထဝါနဝ်ꩻ တဒူတဲ့။ အဆောင်နဝ်ꩻ ထောက်သမိုင်း ကျူလိုက်၊ အတိတ်ပဲမင်းဖမ်းတဲ့ ခေတ်ချာယူနဝ်ꩻတဲ့နော် ဒါနဲ့ငန်း အစရခလာယူ ကပလောင်းမနဝ်ꩻ တိတ်ညက်ငန်း လူထုထမ်းသား အများသားတဲ့ လိုꩻကထန်ႏသူဗာႏ ခမ်းထန်ႏနဝ်ꩻ အာနဲ့ အာတနေ အာတမနေ။ ကအထီ ကအစေ လမကဖြော့တမ ခမ်းထန်ႏနဝ်ꩻ။ အကိုနဝ်ꩻ တဒူငါ၊ အကို ထောက်သမိုင်း အိုင်ငါ အောက်ငါ အိုင်ကပလတဒါ တဒုံမနဝ်ꩻ။ ထန်ႏသူဗာႏ ခမ်းထန်ႏနဝ်ꩻ ဝံဟဲ့တမနေ ဦးနှောက်ယိုစီးမှု ဟဲ့တမနေ ဦးနှောက်ယိုစီးမှု လိုꩻဒါ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ ထန်ႏတလိုခမ်းထန်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းကိုနဝ်ꩻ သုံးလိုꩻသီး လိုꩻဒါလဲင်ခရော့ နေတောဝ်းနဝ်ꩻ ခမ်းကိုထီပူနဝ်ꩻ တဒူ။ ခမ်းဆောင် ခမ်းဖျားသူနဝ်ꩻ နေတပ်ဖုံႏ ကူဝင်းကမ် ခမ်းဆောင်ငမ်းလင်နဝ်ꩻ ခွန်အီတော်လိုက်တဲ့နဝ်ꩻ ကပ္ပို့ကျန် ခွန်သီး ထမိုင်သီးတဲ့တော့ နစ်ကျပ်နဝ်ꩻ လူထုထမ်းသားတဲ့ အိုင်ရူမ်တဒါ တဒူ ထမ်းသားယူပပ်သာရပ်ခိုင်း ဝံမှတ်တောင်းလိုက် ကြေးအထီး ဘို့ညင်တောင်းလိုက်နဝ်ꩻ ပော့အထီးအထန်းတကတဲ့ ဝံအနက်အတိတ် တတောင်းကောက်တယ် ကြေးမင်းတလားတဒူမှာ ဝံပဲခန်းနဝ်ꩻ ဝံမှတ်တောဝ်း လိုꩻမှတ်သားစား။ ပေးတန်ထားချမလို့ ဗာႏဝံတရွတ်ထွတ်ထွာ၊ ကျွီခေတ်ထိုခေတ် တူးတူးတေ့တေ့ မာꩻတန်စေ မုကထိန်းလေ ပိုဖါငို မုကထိန်းလေတဲင် ပိုမာငို၊ လိုꩻခိုတဲ့ တလွုပိုပေးစား ဝံမအွန်းကြွရွန်လက်စုံ လျာကျန်ရုံရုံ သရာချာ၊ ပိုထီတောဝ်း ဖါခေါက်အငဝ်း၊ မာထီတောဝ်း ဝါဒုတ်မဲ့ထီ၊ နာလွန်ထုံး နာလွန်ထုံး ရီမဟုန်ထွာ ပန်းပန်ရပ်စမကြံထုံး လွယ်ထေဖူꩻဝေးဘွန်ဟုံး လိုꩻဖြေင်ရွန် နဝ်ꩻတဲ့။ ကျွီခေတ် ကျွီနာ ထိုခေတ် ထိုနာတဲ့ ထုံးလွန်တဲ့ မော့ကလုတ်နေအောင် မော့ကလုတ်တာ ကပ္ပို့ကျန် ဒူငါ အိုင်ငါနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒါနေ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အလင်္ကာနဝ်ꩻ အရုံးနေမိုင် တဖြုံးထီနောင် အဆောင်ကျူဒျာႏ။ အထဝါစု တဒူထူထာ။ ခမ်းကိုထီပူ ရှုပ်ကျူမွေးငါ။ ခမ်းကူဆောင် ပြောင်ရောင်မွန်းသွမ်းထွာ။ အကငါ အမိုင်တဆီတဲ့ အမိုင်တဆီနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ တဲမါဆို မနီ တပုတ်နဝ်ꩻ ဖာတော့တနည်းထုံးနဝ်ꩻ မနီ အက အမိုင်တဆီနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းထီႏသမိုင်းတဲ့။ ဗေင်ႏမင်း ဒဲန်တဖိုင်နဝ်ꩻ ထွာကန်းစွုမ်ႏမျိုꩻ ထွာကန်းစွုမ်ႏကျိုး၊ တခေါင်နဝ်ꩻ ထေ၊ တခေါင်နဝ်ꩻ ပဲတ်၊ တခေါင်နဝ်ꩻ ကျောင်းဒိုင်၊ ဒဲန်တဖိုင် ထွာကန်းစွုမ်ႏမျိုꩻ စွုမ်ႏမျိုꩻ။ ဗေင်ႏမင်းထီႏနဲ့နဝ်ꩻ အတိတ်သမိုင်းဒါဘွဲ လန်လောင်း နီဗွေႏဘုရာꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻ ရော်ဖေးဖေးမိုင်နဲတဲ့ တချိုင်ချိုင် တနီꩻခါ ခွေသီနီနာꩻသီ အကျင့်ထုံး တမွေးတောဝ်း ကျွန်တော်တင်တော့ ပိုဖါ မာဝါ လိုꩻတလမ်းချင်ꩻတဲ့ ရောက်တဲ့နဝ်ꩻ ကျွုင်ꩻခမ်း ကျွုင်ꩻဝေင်ꩻ ကျွုင်ꩻဒုံ ချောင်းကိုတဲ့ မွူးဖါတဖြာꩻချင်ꩻယို တကွာဝံ လိုꩻမျိုꩻသားချင်ꩻ ထွာရန်ႏသူႏ ဝါခိုမာမူ ဝါဒပီနဝ်ꩻ။ မွူးဖါတခါချင်ꩻတဲ့ မွေးတဲ့ သားနဝ်ꩻ ဘွန်တဒုံလော။ လိုꩻမျိုꩻချင်ꩻချင်ꩻတဲ့ ထွာခန်းရန်ႏသူႏ ဝါခိုမာမူတဲ့ ဝါဒပီ တဒုံလော ပီတာ။ ဒဲန်တဖိုင် ထွာထိုးခုမိုင်ခေါက် ခုမိုင်ခေါက် နီလိုꩻသီးတဲ့ ခွေလွဲလောဝါနဝ်ꩻ ခွေတဲ့ ခွေရိုးတဲ့ တမျိုꩻ၊ နာꩻ နာꩻရိုးတဲ့ တမျိုꩻ၊ ခွေလိုꩻမျိုꩻ ခွေခွင်လတဲ့ တမျိုꩻ၊ နာꩻလိုꩻမျိုꩻ နာꩻလတဲ့ တမျိုꩻ၊ ခွေတဲ့ ထောင်တဲ့ တဝါဒ၊ နာꩻတဲ့ ထောင်တဲ့ တဝါဒ။ တဖြာꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်လို့ ဒီမိုကရေစီတဲ့၊ တဖြာꩻနဝ်ꩻ သွုမ်လို့တဲ့ ကွန်မြူနစ် နေအောင်၊ တဖြာꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်ကျိုက် အမျိုးသားရေးတဲ့၊ တဖြာꩻနဝ်ꩻ သွုမ်ကျိုက်တဲ့ လူ့အခွင့်အရေး တကွီတတောင်းဆိုဘူးနေလောင်။ ရဟန်းနဝ်ꩻ သွုမ်မဲဉ်လကို ဝိုင်းဒေသ၊ ရဟန်း သွုမ်မဲဉ်လတဲ့ ပြည်နယ်၊ အဲ့ဒါ ပုင်ႏနဲ့ ပုင်ႏတနေနဝ်ꩻ အောင်ဟီလောင် ခိုင်းနေ ခိုင်းသနေနဝ်ꩻ တနေ့တောဝ်းတဲ့ မာꩻမာꩻ တနာတောဝ်းတဲ့ ရပ်ရပ်နဝ်ꩻ။ ကပုင်ႏနဝ်ꩻမ တလမ်းချင်ꩻ တဖုံႏချင်ꩻ သီမွေးတဲ့ အောင်ဟီအောင်နွုင် တလတောဝ်းနဝ်ꩻ ခမ်းထီနဝ်ꩻ ကွဲခန်း သိန်းမဲခေါဝ်ခေါဝ် ထွာလင်ꩻ သိန်းမဲခေါဝ် ခေါဝ် ထိန်းထွာနဲနဝ်ꩻတဲ့ နီလိုꩻသီး ထိန်းတငီꩻတောဝ်းတဲ့ ဥတုရာသီ တငီꩻနေ။ လိုꩻမိဉ်ႏငီꩻမ ဥတုရာသီ ငီꩻ။ ပလိုꩻသီး တငီꩻတောဝ်းတဲ့ ဥတုရာသီ တငီꩻနေ ငီꩻတာ။ လိုꩻသီး ထိန်းတငီꩻတောဝ်းတဲ့ ခမ်းတဲ့ လောပင်ခေါက် ဟောဝ်ပင်ဖဲ့ တဖဲ့မိဉ်ႏဟောဝ် တခေါက်ဆံငမ်း။ နဝ်ꩻကောက လုပ်ဗွိုက်လုပ်ထိုင်သား ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏလခံ ဗွိုက်ဟောဝ် ထိုင်ဟောဝ် ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အံႏဗာႏ ဝါဗာႏခံ။ တချို့ တအောင်းတ ဗွိုက်ထွိုက်ကွယ်သုမ်းဒွိုင် ထိုင်ထွိုက်ကွယ်သုမ်းဒွိုင် စနဝ်ꩻတဲ့ အံႏဗာႏလဒိုဒု ထွာလင်ꩻခါနဲနဝ်ꩻ။ ခမ်းလောတဲ့ ငီꩻတောဝ်း၊ ခမ်းလောတဲ့ ငီꩻတောဝ်း၊ ဗွိုက်သမိုင်း လိုꩻသီး ငီꩻတောဝ်း။ လိုꩻတလမ်းချင်ꩻ တဖူꩻဝေးတချင်ꩻတဲ့ မဲန်တောဝ်းလဝင်၊ တဖူꩻဝေးချင်ꩻတဲ့ မေတ္တာကင်းသွီးယါ ချင်ꩻချင်ꩻတဲ့ နင်းလွမ်ပြာနဝ်ꩻ အောက်တအဖြစ်အပန်း ဖူꩻဝေးဖုံႏတဲ့ နင်းလွမ်တွုတဒုံ နင်းထုပ်တွုတဒုံ။ ဖာလိုပတိခတ်ပဲဖါမွူး မွေးတောဝ်း တကျိုးကျူအာရုံ စေဒုံမွူးဖါ ဘွန်ကုန်း ဖူးတွမ်ႏဖီ ကျိုးတပ်ဒေါ့ꩻရီ သမအွီ နိုင်ကျွမ်း ကီတွမ်ႏထွီႏ ကခွဲဝါ။ လိုꩻသီးချင်ꩻချင်ꩻတဲ့ ထွီႏတွမ်ႏကီယို မင်းနေလောင်အောင်။ မိဉ်ႏထွာလင်ꩻနဲနဝ်ꩻနော် ပလိုꩻသီး တငီꩻတောဝ်းတဲ့ ခမ်းထီ ငီꩻတ နဝ်ꩻနော် ဒဲန်တဖိုင် ထွာသိုးကမဲမျိုꩻ သိုးမျိုꩻ၊ ဒဲန်တဖိုင်ရိုး စွုမ်ႏမျိုꩻ ထွာဒျာႏ။ ခွန်မုတ်ရုံကျိုး မီးတနာ်ရာ၊ ရာသီဥတု ငီးလိုတောက်ဗာ၊ ဗွိုက်ဖိုင်ရာ သုမ်းငါ အချောင်းအာ။ ဗွိုက်ဖိုင်ဖုံးတဲ့ ခမ်းထိုင်တငီးတောတဲ့ သုမ်းချင်ဒျာ ချောင်းချင်ဒျာ နာ်နော်တဲ့။ ပေါတလ ခွန်တန်တော်ခမ်းသား ဘိန်းမန်းတပါနေနေ နမလွေငါချောင်း နော်။ နာ်နော် သူလန်တမျိုးမနေ နမလိုသီး အချောင်းတရာ ထိုင်တဟောက်တော့ ဒုံတဲ့။ မွေတမွေချောင်း ဖာတဖာချောင်းတဲ့၊ တနေတဒုံလဝ် မေတ္တာ၊ တနေတဒုံလဝ် ငေါဝ်ငွါ၊ ထိုင်ထွာလန် နဲနာ်တဲ့ ရာသီဥတုတဲ့ ညံလွန်ဖန်။ နဝ် လမ်းထိုင်တကားတော့ လိုကျုံသီးချောင်းတဲ့ ညံကွဲလော် နော်။ ဟောက်သမိုင်း ကုံယို ကုံနဝ် လိုကျုံလိုလမ်းတနယ် ချောင်းစေဒုံတဒုံ ခမ်းဘွန်လိုဝါ။ ပြစေ့တဟန် ချောင်းပီးကျိုး ဝိနယ်မကျိုး သုတ်ကိုင်ထို။ နဲ ငါ လိုလမ်းထိုင်တကားတော့ လိုကျုံနဲ့ အမှုဖြစ် မင်းအောင် လိုကျုံတဲ့ ကိုင်တဲ့ ကိုင်နဲ့ ကုံကွဲလော်လဝ်။ နာ်မးတဲ့ သံဃာပရမတ်ချေထိုငါ သုမ်ပါသံဃာ သုမ်ပါသာသနာ ကုံကွဲအာ နော်။ နံၣ်ယိုနော် ဖြောင်းကုံဒျာ၊ နံၣ်ယိုနော် ပအိုဝ်ႏကုံဒျာ။ နံၣ်ယိုနော် ကျောင်းနောက်တကား၊ နံၣ်ယို ကျောင်းထောင်တကား ဆိုတဲ့ နဲ့ ကွဲလွဲလော်နော် ကွဲလွဲတဲ့ နဲ့ နော်။ ပကျောင်းသူတကားနော် နံၣ်ဖီအားတော့၊ နံၣ်ဖီအားတဲ့ ကျောင်းယို၊ နံၣ်လူတဲ့ ကျောင်းယို၊ ကျောင်းသူနော် နံၣ်လူတော့ ဝဲတဲ့ နဲ့။ နံၣ်ယိုနော် အကျောင်းယို၊ နံၣ်ယိုနော် အကုံနော်၊ နံၣ်ယိုနော် ပအိုဝ်ႏဒျာ၊ နံၣ်ယိုနော် ဖြောင်းဒျာ၊ နံၣ်ယိုနော် မန်းဒျာ တဲ့။ ကွဲလော်သံလဝ်ကုံ လိုလမ်းကွဲကြီးတကားတော့ လိုလမ်းကွဲ လိုကျုံကကွဲဟန်တဲ့ ကော့ပုတ် လိုလမ်းချွားတဲ့ မင်းအောင်။ ကဖုံးနော် နံၣ်ကွဲလော်လဝ်နော် ပါမိုင်းတဲ့ အကျိုးအောက်နေအောင်။ ကွဲမွန်းတော့လဝ် ကွဲမွန်းတော့လဝ် နော်။ ပလိုလမ်းကွဲတဲ့ လိုကျုံကွဲ၊ ပလိုကျုံကွဲတဲ့ လိုလမ်းကွဲ။ ပါမိုင်း အကျိုးအောက်နော်၊ ပါမိုင်းရဲ့ အကျိုးတဲ့ ထောက် သာသနာဆုတ်ယုတ်နေ ပလိုလမ်း နော်။ ဒဲန်တဖုံးချောင်းနော် ထွာသိုးကမဲမျိုး သိုးမျိုး ပပုနော်မ လိုကျုံတဘိပုအာငါ။ နော်မ မိုးရွာ ခမ်းကလော် တဖီတဖြောက် လမ်းသွပ်စက် တဖူးကျောက်တောက် ကျိုးကပ်လာ လိုပ်မာကိုက် သုမ်ပေါင်းပါ ပလောင်းပါခွီ။ ယါကိုက် ဟနွန်တဒွီ ခုန်ခဲန်ကျိုး လိုပ်မာ နော်ရဴ အမ်းပါချေ ယူဖြာတူးတီး နံၣ်နမ်းကျင် တွမ်နယ်မဝ် ယူလွာ်နမ်း နယ်တမဝ် ခမ်းတဟောက်တော့ တမွေးနော် တွမ်နယ်မွန်းခမ်း ယူဒွိုၼ်းစာ တဲ့ နော်။ နံၣ်လိုတဲ့ ခမ်းတမင်းတော့ တလော် ဖီမင်းမင်းတော့ နော် ပါခမ်းနဲ့ ပါလိုနဲ့။ လိုသီးထိုင်တငီးတော့ တဟန်သံဃာထိုင်တငီးတော့ ကုံယို ကုံနဝ် ခွဲလဝ်တဲ့ ခမ်းတဲ့ ငီးဖီနေအောင်။ နံၣ်လိုသီးမီးတဲ့ အခွဲလဝ် ခမ်းတဲ့ ခွဲလဝ် နံၣ်လိုသီးမီးတဲ့ အခွဲ အနံၣ်ခွဲ နာ်နဲ ဝဲတဲ့ နော်။ ကဖုံးနော်မ အလိုခွဲတော့ ကုံယို ကုံနဝ် ကျောင်းယို ကျောင်းနဝ် လူလိုလို တန်းလိုလို ဖီအားလိုလို မဖီနော် မင်းအောင်။ နော် လဲ့တမျိုးတဲ့။ နမလွေငါ လွေငါယိုနော် အီးပစက်ထိုင်တရာ ဟောက်စားတော့နေ။ နမလွေငါယိုနော် အလိုနဲမးတဲ့ ဘိန်းမန်း ခွန်တန်တော်ခမ်းနော် ဘိန်းမန်းနဲမးနဲတဲ့ ဘိန်းမန်း ကျန်တကူထုံး။ ကျန်တကူထုံးကတော့ နမ်းသားနော် မနဲ့နော် နမ်းသားနော် တန်းတစ်တန်းသားနော် တန်းတစ်ခုမးနဲတဲ့ တန်းတစ်စင်း။ တန်းတစ်ခုမး တန်းတစ်စင်းတဲ့ အတန်းဖို့ တန်းတစ်စင်းနော် အဘိဓမ္မာစေတော့ လွေꩻအန်း လွေꩻလိုင်းအန်း နွံႏ ဖိုးနဲန်ထီꩻထဲႏ ဖိုးနဲန်ထီꩻနွံႏသူႏ တဲ့။ လွေꩻလိုင်းႏ သမိုင်းနော် ဖိုးနဲန်ထီꩻနွံႏသူႏ ယနာ် အဓိပ္ပာယ်အဝ်ႏနေဒုမောင် အရာသားတဲ့ အဝ်ႏနေဒုမောင် ဝံၤကရိုး ယက်ဒက်ပုတ်ရေ။ ယက်ဒက်ပုတ်ရေကိုနော် ဖိုးနဲန်ထီꩻ နွံႏ ထေႏထန်းနွံႏသွူး အဘဲ ဟောပါ ကောက်ကိုင်တဲ့ ဖိုးနဲန်ထီꩻစင်နော် ဟောင်းဟဲ ဖိုးနဲန်ထီꩻထဲႏနော် ဖိုးနဲန်ထီꩻစင် တန်းတင်တဲ့စင် ဆောင်တဲ့ လိုင်းအမ်းတွမ် ဖိုးနဲန်ထီꩻစင် တဲ့။ တကောက်နော် တန်းနေအောင်နော် နာ်နော် ကအတိတ်သမိုင်းနဲ့ ဘိုးတဲ့ နမနီဝေဖရာတဲ့ ဟောဖျား။ နမခါနော် ဘိုးဖရာကွဲးနဲ့ ဟောပြဘုံခွက်ဖေး တောင်ခါလိုက် တကားဟွေး မီးတႄချားချား အီးထီးဘါ ရဟန်းသံဃာ ဟောတရာ မ့ၢ်လတန်ခါ ဟောထမ်းမ အမ်းကြဘုံခါဖရာမီး မ့ၢ်တနံၤ လိုကျုံနေတယ် နော်။ ပဒေါ်ဒေါ်လို မနေလိုလမ်းကားတဲ့ ပါလိုကျုံ လိုကျုံသီးတဲ့ ညာထောက်သမိုင်းနော် အမ်းကြတရာ အမ်းကြသမိုင်း အမ်းကြတရာနော် ဒင်းဒင်းနော် အနံၤတကောက်တဲ့ လုခမ်း ဘောသူသူအလိုမကြောင် လိုနော်။ ကျန်တကူနော် လိုင်းအမ်းတော့ သမိုင်းနော် လိုင်းအမ်းတော့ ဖိုးနဲန်ထီꩻစင် ဖိုးနဲန်ထီꩻထဲႏနော် မီးတႄချားချား အီးထီးဘါ ရဟန်းသံဃာ ဟောတရာ မ့ၢ်လတန်ခါ ဟောထမ်းမ အမ်းကြဘုံခါဖရာမီး တဲ့။ မနမ်သံဃာဖရာပို အတိကီယို အီးလငါ အီးလငါ ထီးဒု တထီးဒု မသေဒု ဖိုးနိဗ္ဗာန်ပုဂ္ဂိုလ်ရဟန်းကား ထုံးပါသာသနာ အီးဖေးထမ်း တွမ်ကျောင်တွမ်လမ်း အီးဘိုင်လို လမ်းတွမ်ကျောင် အီးထော်သမိုင်း အီးဘိုင်လို ဘိုင်တန်အွန်ဒေါ် ဖရာဟော ဘိုးကျောင်းထန် ဘောအီးထန်လို ထီးရွန်အမ်းအွိ ဥဒ္ဒါပို မနမ်ပုဂ္ဂိုလ် ဘိုင်ဘိုင်သီး ဗန်းခုံခရီးတပူဖ အွန်ဝီယွငေါ ဟောတရာ ပွဲဖူးအမြာ ပရိသတ်ခါ။ ဝင်ꩻမဉ်ꩻ ဟုံဗာႏယံကလ တမူꩻတမတ် လွဉ်တန်ကတဲ့ မွေးနေဟောင်း။ တွိုႏကျောင်ꩻ အွဉ်ႏဝီယွ ငဝ်းဟော်ꩻတရာꩻ မွေးနေ။ ဟော်ꩻသူသူဒုက္ခ မွေးနေ၊ ဟာလား အံႏကျတမုဲင်ꩻနော်၊ အံႏကျသလာႏနော်။ ဗွေႏဘုရာꩻကျုပ်နေဟောင်း။ တမတ်တမူꩻ ဟဆိုပြီး ပစ်ကြေးမျိုꩻ ထေးဝင်ꩻယံလူတဲ့။ ထေးဝင်ꩻကယူႏ တဗွန်တရေႏနာꩻ ဗွန်ကျပါ ပထန်ႏပလန်ꩻ ထန်ႏပမုန်း မကောနော်။ မနုဟော ထေးဝင်ꩻကယူႏ ဗွန်တရေႏနာꩻနော်၊ လမ်းတဝ်းခံမနော်။ အနာႏတဖာနဲ့မုဲင်ꩻတဲ့ တွမ်ႏနီလိုꩻကြောင်စီနော်။ ခေတ်ယိုဝဲခါ တွမ်ႏမဉ်ꩻ ဗွန်ကျပါ ဟာတရောနော် ဒုက္ခမူတဝင်ꩻ သူဝင်ꩻ စေတနာႏ မမ့ၢ်သောမသော အွဉ်ႏမနော်။ ပလဲပသွေးဝင်ꩻဖျားတဝ်း အဝင်ꩻ ထောက်ကောင်းမနေဟောင်း။ ပလောပသောတဲ့ မင်္ဂလာရီနေ အသေးတဝ်း နဝ်ꩻမ ဘုရာꩻတဲ့ မဉ်ꩻဒေါ်ပနာလေ ဟော်ꩻတရာꩻတဝ်း တွမ်ႏလိုꩻခမ်းလုံးမူတဝင်ꩻ နာႏတရာꩻလို့ တွမ်ႏရောနာ အဲ့နော်။ ထိတ်က တွမ်ႏဖာပါတဝ်း မနေဟောင်း။ မဘုရာꩻကြီးက ဟော်ꩻတရာꩻရ မဉ်ꩻလားငါတဝ်း၊ မဉ်ꩻလားခံ မွေးတဝ်း မနေဟောင်း။ ကတဝင်ꩻ မဉ်ꩻလူတဲ့ အထူꩻတဲ့နော်။ အနေ အခါဘယ်နာမှာ အထောက်လနဲ့မုဲင်ꩻတဲ့ တသင်ႏတန် အောဝ်ႏစန္ဒကူꩻ။ ရဟန်ꩻဘိက္ခု ဟော်ꩻတရာꩻနေ အကျော်ကြာ ပစ်ကြေမူ လသူရောင် ကျူကူကတဝ်း၊ ဖေႏအီဒေါ်လော့မာ ကုန်သည်တဲ့ ဖေႏအီတဝ်းတဲ့ ကာဘုံကြည့်ကြည့်မိတော့ သာနမွေးနေဟောင်းနော်။ ဆရာကုန်သည် ယံပွားကြလဲမာ အရံမဉ်ꩻဒု အကြံသေယူတောင်းတဲ့ စန္ဒကူꩻ ရူမငဝ်း နမ်ဆာကက် အွငဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ အမဉ်ꩻနေ သွအကြံနဝ်ꩻ ဖွဲ့သက်ကြန်ပွဲလဲနော်။ မဉ်ꩻဟော်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အမဉ်ꩻ မဉ်ꩻသင်ကျင်ထန်ႏကွာ မဉ်ꩻဒေါ်နဝ်ꩻတဲ့ ယံသင်မာမာ အာဒါတော့နီနဝ်ꩻနဲ့ အာဒါနဝ်ꩻနဲ့ နဝ်ꩻမ စန္ဒကူꩻယိုတဲ့ လိုက်အံႏတွမ်ႏ ဖွင့်နဲန်ထီဖျားနဝ်ꩻ ဒါနေဟောင်း။ ဒါတ နီဗွေႏဘုရာꩻ ပြင်ကြောက် ကြွင်းသောက်နေနော်။ မလို့လောင်ပါးငါးပါလား သင်ႏတန် စန္ဒကူꩻ လိုက်သူနဲချာ။ သင်ႏတန် စန္ဒကူꩻ လိုက်သူနဲချာ။ ဘုန်းထိုင်ကြောင်းဘွေး ဟော့နဲဖေႏဟော့ခါ။ ဘုန်းထိုင်ကြောင်းဘွေး နဲဖေႏဟော့ခါ။ သရာႏမြတ်ယို လိုက်ထိုင်တော်တရာꩻ။ သရာႏမြတ်ယို လိုက်ထိုင်တော်တရာꩻ။ သရာႏထိုင်ရေ ပစ်ကြေရွန်ထမ်းအာ။ သရာႏထိုင်ရေ ပစ်ကြေရွန်ထမ်းအာ။ အနဝ်ꩻ အဖို့တန်တသင်ႏ စန္ဒကူꩻကလိုက်ဝဲ ဘိုးနဲန်ထီဖျား ဘိုးနဲန်ထီနုံသူကရောနော်။ မွေးတဝ်း အလံတဲ့နော်။ ဒါပုဂ္ဂိုလ်စီ ဟော်ꩻတရာꩻ မဉ်ꩻလလာဘ် မဉ်ꩻလမဉ်ꩻ မဉ်ꩻလအင်ကျော် တနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻဒါနဲ့ မာꩻဒါက နမအမာနီ အမာတဆီနီ ကဘိန်းမန်း ပယိုနာ ဘိန်းမန်းတမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ ထီချေဆိုင်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျုံလင်ꩻထီကို ထီချေဆိုင်ပါꩻမုဲင်ꩻ ထီသေ့ဆဲင်ယနာ အမျိုꩻကျုံနဲ့ အမျိုꩻပေါ့နဲ့၊ အမျိုꩻပေါ့တဲ့။ အမျိုꩻပေါ့ကရိုနာ သမ်ကျုံတဝ်းတဲ့နော်။ နာꩻအသိတ်တမုဲင်ꩻနဲ့ဘို့တဲ့ နီလိုꩻစီ ခေတ်မုဲင်ꩻ တရိုးတဝ်းနော်။ အမျိုꩻဖွီနဝ်ꩻ သမ်အွဉ်ႏသူ၊ အမျိုꩻသူနဝ်ꩻ သမ်အွဉ်ႏသူတဝ်းနော်။ နီလိုꩻစီ ဖာယို တနဝ်ꩻနေ သူတော့ကောင်းစီ အငဝ်း အငဝ်းထုထုနဝ်ꩻ သမ်တနေတတ်။ အငဝ်းဖွီဖွီဖုဲင်ဖုဲင် ငဝ်းပကျော်ပညာနဝ်ꩻ သမ်အွဉ်ႏနာအရေ သမ်စင်စင်လော့မနေဟောင်း။ ကိုကျော်က ဟော်ꩻတရာꩻနဝ်ꩻ နေစင်ကအပြားမနေ။ မဉ်ꩻဟော်ꩻတဲ့ အစဲခေ မဉ်ꩻဖေႏတဲ့ အနမ်း သမ်စင်ဆန်းစင်လော့ဗျာ။ မဉ်ꩻဒေါ်တဲ့ ငဝ်းသော် မဉ်ꩻဟော်ꩻတဲ့ ငဝ်းပြား အက်အက်သမ်နာ ဝီသမ်မင် သွီသမ်မင်သာ သမ်လို့ဘိတန် ဟော်ꩻတရာꩻကြာနာ။ အဖွီနဝ်ꩻ သမ်အွဉ်ႏရေတတ်နဲ့ အဖွီနာလင်ꩻဝေးတဝ်း၊ အငဝ်းဖွီဖွီဖုဲင်ဖုဲင်နဝ်ꩻ ကျုံလင်ꩻ သရာသရာထီကို သသသွနစ်သ နေ။ ပငဝ်းဖုံႏတနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ငဝ်းပကျော်ပညာဖုံႏ တရိုးတဝ်း။ အဖွီ အမျိုꩻဖွီဖွီနဝ်ꩻ သွန်သောသရာထီကိုနေ၊ အမျိုꩻသူသူနဝ်ꩻ နေနေဟောင်း။ ဆိုတဲ့ ဟွိန်နဝ်ꩻ ဗာႏအားထုတ်တရာꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတောမ်ႏအားထုတ်တရာꩻနဝ်ꩻ ကံတရာꩻတဝ်းဗွို့နဝ်ꩻ ကလနာတရာꩻ သူစင်ပငဝ်းပြား နေ အမျိုꩻထီ အမျိုꩻခွိုꩻနဝ်ꩻ သမ်အွန်သူတဲ့နော်။ နာမအရောနဲ့ မုဲင်ꩻတဲ့ ထိုင်ချဖူး ကိုခွန်တပါꩻ ကျင်ꩻဒုံတရာꩻလာတယို ကိုကျင်ꩻသိမ်းညွတ်ညမ်းဖုဲသက် လင်းလက် လင်းလက် လိုꩻလတ်ခွန်နေရေ အီးဟဲလိုꩻသီး အွန်ခန်းထဲ ဖေႏအံႏဖေႏဝါလော့တမူ အလစ်ကြည့်ဖုံးကျူရဟန်အာ ခါနဉ်ႏတရအရာ အီးထင်ႏသော့ ခွန်သီး အီးဒေါ့ꩻဖေႏအကို နော်။ လိုꩻသီးလာဒဲန်ထောက် အကျင်ꩻတရာꩻဒဲန်ထောက် ကျန်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်ဒန်အတန် ဒန်အထို အမျိုꩻသူဖုဲဖုဲနော်၊ ဝင်ꩻသမ်အွန်အရေႏ နဲ့နဝ်ꩻ မနေ တဲ့နဝ်ꩻ နော်၊ အငဝ်းစင်တလတဝ်း သူတလတဝ်းနော်၊ ခွေသမ်မဉ်နာႏ ပါသမ်မဉ်နာႏ ခွေတဲ့ဟွိန်ကျုံ နာꩻတဲ့ဟွိန်ကျုံတဲ့နော်၊ လိုꩻမိုက်သီးအငဝ်းနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်ကျိုက်နာႏ သူတော်ကောင်းသီးအငဝ်းနဝ်ꩻ ဝင်ꩻတနာႏတဝ်း။ နော်၊ ဟဲ့ ထီချီတမုဲင်ꩻ ကျုံတဝ်းထီတဲ့ ထီကင်ကျုံထေ ထီချီစဲင်းရာႏ ထီကင်ကျုံထေ ထီချီစဲင်းရာႏ ဘုရာꩻဖျားစာ လိုꩻကျွားထုံးမာꩻ ဘုရာꩻဖျားစာ လိုꩻကျွားထုံးမာꩻ သူတော်ကျန်ကျိုး ပါထုထန်လျာ သူတော်ကျန်ကျိုး ပါထုထန်လျာ လိုꩻရုံမိုက်ပါ လုပ်အတန်ထွာ လိုꩻရုံမိုက်ပါ လုပ်အတန်ထွာ လိုꩻရုံလိုꩻမိုက်နဝ်ꩻ ဝင်ꩻချီမျောက် ဝင်ꩻနေအငဝ်း ဝင်ꩻနာႏအငွာ အနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဖောက်တမုဲင်ꩻနော်၊ ထီချီ ကျုံတဝ်းထီ၊ လိုꩻမိုက်သီးအငဝ်း ဖုဲဖုဲဖာဖိုင် ငဝ်းတကျိုꩻတဝ်းတရာꩻ ငဝ်းတကျိုꩻတဝ်းထမ်တဝ်းနဝ်ꩻ နော်၊ ခွေတဲ့နှစ်သက် ပါနှစ်သက် ခွေတဲ့မဉ်နာႏ ပါတဲ့မဉ်နာႏ ပါနှစ်သက်တဲ့ ထာꩻတဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ နော်၊ ထီချီ တမုဲင်ꩻ ကျုံတဝ်းထီ တဲ့နော်။ နမ ဗေင်ႏမင်းချက်အမုဲင်ꩻ တဆီစုံ ဗေင်ႏမင်းတမုဲင်ꩻနဲ့ ဗေင်ႏမင်းလုံးသူနဝ်ꩻ ပေါ်ထင်ႏ ထီခိုးလောင်း၊ ဗေင်ႏမင်းတမုဲင်ꩻ လုံးသူကံတတန်တဝ်း နာတတန်ကျန်လမ်းယို လုံးသူသီးအမျိုꩻနဝ်ꩻ အမျိုꩻကျုံနဲ့ အမျိုꩻပေါ်နဲ့ အမျိုꩻကျုံနဝ်ꩻ သအပေါ်ယင် ထီခိုးလောင်းထီ နော်၊ အဓိပ္ပာယ်ႏတမုဲင်ꩻ အဓိပ္ပာယ်ႏတမုဲင်ꩻဒျာႏနဲ့ဗွို့ လောင်းနေဝွေꩻဘုရာꩻနော်။ သင်လောင်းနေဝွေꩻဘုရာꩻနဲ့ ဝွေꩻဘုရာꩻလိုနဲ့မုဲင်ꩻတဲ့ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ ပေါ့အမျိုꩻသူသူနဝ်ꩻ သမ်တမုဲင်ꩻ သမ်နေတာ အမျိုꩻသူနဝ်ꩻ ကျုံတဝ်းနေထီအောင် ကျုံတဝ်းထီကရိုꩻနဝ်ꩻမုဲင်ꩻ တရာꩻထီ တမုဲင်ꩻထီနဝ်ꩻ ပငဝ်းသူ ငဝ်းမွေးငဝ်းမှန် ပငဝ်းအကျိုꩻထွား ငဝ်းအကျိုꩻအဝ်ႏနဝ်ꩻ ခွေတဲ့မဉ်နေတဝ်း ပါတဲ့မဉ်နေတဝ်း ခွေတဲ့အွန်တဝ်းအရေႏ နာꩻတဲ့အွန်တဝ်းအရေႏ ခွေတဲ့သွင်တဝ်းသꩻ နာꩻတဲ့သွင်တဝ်းသꩻ ငဝ်းသူသူတုံတုံ ငဝ်းအကျိုꩻအအာ ငဝ်းအကျိုꩻကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ပါနေတဝ်း ပဒေါ့ꩻစင်ငဝ်းမွေးနော်။ သံခွေထုံးဖိုး ပါထုံးဖိုးတို့လား မုဲင်ꩻနဲ့ ပေါ်ခရယတရာꩻနဝ်ꩻ ပါထုံးဖိုးတို့လားနော်၊ လုံးသူနဝ်ꩻ ပေါ်တမုဲင်ꩻ ပေါ်ထီဖို နော်၊ လောင်းပင်အပရာ တွားချောင်းတွားလမ်း လုံးတန်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ နော် ပွေ တွားချောင်းတွားလမ်း လုံးတန်နဝ်ꩻနော်။ လွေဖီဆာကံ ထိုင်ဖီသင်ဖော် ဖီဆာကံ ထိုင်ဖီသင်ဖော်၊ ခွန်ထွာ လိုꩻမိုက် ဝွေꩻကျိုက်ဗွေဗော်၊ ခွန်ထွာ လိုꩻမိုက် ဝွေꩻကျိုက်ဗွေဗော်၊ ပညာစဲ ဝွေꩻပဲ တန်းထိုးဖော်၊ ပညာစဲ ဝွေꩻပဲ တန်းထိုးဖော်။ သူတော်သူကောင်း ငါးတိုင်ဆောင်၊ သူတော်သူကောင်း ငါးတိုင်ဆောင်၊ လိုꩻမိုက်လိုꩻမက် ငါးတိုင်လါ၊ ထီထီနဝ်ꩻ ကျုံတွေးထီးကံ၊ အလုံးဒုတန်နဝ်ꩻ ပေါ့ထီလော၊ ဖဲနဝ်ꩻမ့ၢ် ပေါ့သူတော်နဝ်ꩻ ဝွေꩻနစ်သက်တောဝ်း၊ ဝွေꩻကျိုက်တောဝ်း၊ ဟဲရလာရမ်းနဝ်ꩻ ဟွိုင်းပါ ပေါ့တအဝ်ႏတောဝ်းနော်။ ဖုံႏအလိုႏချင်တယ် မော်တောဝ်းတယ် ဟွိုင်းပါ ဝွေꩻတိုက်နော်။ အိုင်ဒုံ ကိုချောင်းပူန် အဝ်ႏနွဲ့တောဝ်း ဝွေꩻတောဝ်းနော်၊ ဝွေꩻအဝ်ႏတောဝ်းနော်၊ ထိုင်တအဝ်ႏတောဝ်းနော် အလိုႏဖုံႏ လိုႏချင်နော် ဝွေꩻဖေႏတရင်ငါလျာနီ ဖေႏချီနီရင်နော် အလိုႏအလိုႏ အင်းဒိုးနော် လိုမ်းသူသာသမိုင်း လိုမ်းသူနဝ်ꩻ ပေါ့ထီလော၊ ဝွေꩻကျိုက်နီလို၊ သူတော်ယ ဝွေꩻလိုႏနော်။ ဒါ ထေးကတောင်းခွါ ဗာႏမုန်းတောဝ်းနော်၊ ထေးကတောင်းခွါ ဗာႏမုန်းတောဝ်းနော်၊ မာꩻဗာႏသမိုင်းနဝ်ꩻ ပဲဗာႏ ဒိစယုတ်စညံ့ ဒိစ မာꩻသူတော်ကောင်းနဝ်ꩻ မာꩻအိုလာမငါဗရာ စယုတ်မီးပဲ စမျတ်ထွာ၊ စယုတ်မီးပဲ စမျတ်ထွာ၊ စသင်မီးပဲ စဘွားပေါ်၊ မီးပဲ စဘွားပေါ်၊ စမိုက်မီးပဲ စသူတော်လွဉ်၊ စမိုက်မီးပဲ စသူတော်လွဉ်။ စယုတ်မီးပဲ စမျတ်ထွာ၊ စသင်မီးပဲ စဘွားပေါ်၊ မီးပဲ စဘွားပေါ်၊ စမိုက်မီးပဲ စသူတော်လွဉ်။ စမိုက်မီးပဲ စသူတော်လွဉ်။ နော် ထေးကထွာလဲ့ စသူတော်၊ ကံပဲဗာႏ မီးစယုတ်မီးစရင် နော် မ့ၢ်နဲ့ မလွဲငါ နံပါတ် 14၊ နံပါတ် 14 နော် ဗေင်ႏမင်းကံ တမုဲင်ꩻနဲ့ ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻနော်၊ ဗေင်ႏမင်း ရူမောင်းတောင် တွမ်ႏဒေး၊ ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻ ရူမောင်းတောင် တွမ်ႏဒေးနော်၊ ဒေးနော် အမျိုꩻနောင် ရူမောင်းတောင်နော် အထုံႏချံ အဝ်ႏဖိုနဲ့၊ အဒါ ကဒါပော့စရာခုနော် ခံခါ ဗေင်ႏမင်းကိုနော်၊ ဒေးနော် တတိယ လၢကကျင်းနေနာလေ ပေချီဗေ ကဒါသမ် အိုမ်လၢနုင်ကျင်း ရူမောင်းတောင်တန်၊ အံႏနုင် ရူမောင်းတောင်တန် စဲကျင်းတပ်ရပ်ပေနော်၊ ဗေင်ႏမင်းထီႏလင်ခါနဲ့နော်၊ အဗေင်ႏမင်းထီႏနဲ့နော် ပၢတမုဲင်ꩻနဲ့ အသစ်တမုဲင်ꩻနဲ့ ထုံးလဝ်းနဝေးဘုရာꩻ၊ ထုံးလဝ်းနဝေးဘုရာꩻတဲ့ နဝေးဘုရာꩻကို ပေချာနဲ့မး ထုံးသၢချာချာ တနီꩻခါနဲ့ လိုꩻသီးဘူးနော် လိုꩻထိုင်ဖြာနော် ကျုပ်မီးဆာနော်၊ ဖိုးထိုင်ဆာနော် ကျုပ်တမုဲင်ꩻ ကျုပ်မီးဆာနော်၊ လိုꩻဖြာသီးတဲ့ ကျုပ်ရောင်အပျိုနူ၊ ဆိုတော့လေ ဖိုးတန်အံႏလွာ အဆာဆာ ခွင်းတိုင်လိုꩻဖြာ ကျုပ်ရောင်အပျိုနူနော်၊ ဒို့ချာတနီꩻခါနဲ့ လိုꩻသီးနော်၊ လိုꩻဖြာနော် ဖုံႏ မာပေဖုံႏ မာယောင်ရေဖုံႏတဲ့ အဒါသီးလင်ခါနဲ့မးနဲ့နော် အဝ်ႏခါ အပစ်ကြေး အဥစ္စာအပ်လို့ အမာပေတဲ့ အမာပေနဲ့ အံႏနုင်သမ် အဝါတန်နော်၊ အမာပေတဲ့ အံႏနုင်အနာတန်နော်၊ တွမ်ႏဒေးကအံႏနုင်ရူနော် ပီပီလီၤဝဲနော်၊ ဟဲ့တမုဲင်ꩻနော် ရူအံႏဒေး၊ ဟဲ့တမုဲင်ꩻနော် ဒေးအံႏရူ၊ ဟဲ့တမုဲင်ꩻ ဒေးအံႏရူ၊ ခေတ်သံတစ်ပါးနဲ့နော်။ ကဘၢနော်မး လိုꩻဖြာတဲ့ အုံမီးတဲ့ ယပ်သားကနဲ့ ယပ်သား၊ လိုꩻဖြာရုံသံသားဖိုးလဲ့ မီးဝါလဲ့ခါ သမ်လော့ကာ၊ မီးအုံမီးလဲ့ခါ သမ်ဆာဆာ၊ မီးအင်္ဂိုင်တဲတဲတဲ့ သမ်အလော့ကာ၊ မီးအုံမီးတဲ့ သမ်အံႏနုင်နလိုꩻနာ၊ ဒီးနော်နဲ့ ဒေးအံႏနုင်တမုဲင်ꩻ ဒေးအံႏနုင်ရူ နော်။ သူတော်မင်္ဂလာပါ။ ရူမောင်းတောင်တန် ဒေးချာနဝ်ꩻနော်၊ ထိုးဖိုကွၢ်ငါ ထုံးလျားမာꩻချော်၊ ကပ်ရွိုင်ပေနဲ့ ထာꩻသေမာꩻပော်၊ နုင်လိုꩻဖိုဝါယိုထွာသွန်နော်။ အဝါနဖးဘၣ်တော့ တမုဲင်ꩻ ဖးဘၣ်တော့နော်။ ဒေးအံႏနုင်ရူ။ အမး အကဲအမုဲင် 15 နော် ဗေင်ႏမင်း တမုဲင်ꩻနဲ့ ဗေင်ႏမင်းထီႏခါ ဝါးကျော်အာ သင်္ကရေ အဝ်ႏအသဝါ အဝ်ႏအသောင်ခုန ဝါးဟင်္သာ အယောင်ရီယောင်ရေဖုံႏမ့ၢ်နဲ့ အရောင်ဘိုင်ညါခမ်းလုက်လုက်နော် အအုံရမ် အအုံခူဖေးဗာႏ ဝါးကျော်အာနော်။ ဝါးဟင်္သာနာ ဝါးကျော်အာ ဝါးတမုဲင်ꩻကရေနော်။ ဝါးဟင်္သာကရေနော်။ ပတဝါးဟင်္သာကရေ အယောင်အဆင်းယံ တီကိုရွန်းတဲ့ အုံရမ်ဗာႏ တမုဲင်ꩻ အုံရမ်ဗာႏ ဝါးကျော်အာနော်။ ဝါးကျော်အာနော်၊ ထွာတဝ်းအတန် ထွာတဝ်းအကဲ ပင်သားဖုံႏနာ၊ ထွာပတဝ်းအသွန်အသွဲဖုံႏနော်၊ အသိုက် တမုဲင်ꩻနဲ့ မွေးနော်။ မီးလိုꩻသီး တိုဝ်းယချာတနီꩻခါနော်၊ ခွန်သီး ကျန်တရာꩻ ထိုင်တတု တဝ်းနော်၊ ချီးမြှောက်တဝ်း သူတော်ကောင်ꩻသီး ထိုင်တချီးမြှောက်တဝ်း သူတော်ကောင်ꩻသီးနော်၊ သူတော်ကောင်ꩻသီးနော်၊ အမဲင် ငါꩻပေး အအော်စာပေး အဖုံအကံပေး ထိုင်ထွာနဝ်ꩻတဲ့ အမ်းတာ ဝါတာတဲ့ ချားဘက်တရေ ချားဗာႏမဲင်ငါ လွေခဲကပ်ဗာႏ အုံနောင်ဗာႏ မီးခိုဗာႏ လိုꩻယုတ်သီး အထျာနဲ့ မီးမဲန်ကံနဲ့ ဟဝ်နဲ့ မဲန်ကံဟဝ် ကျင့်ဟဝ်နဲ့ မဲန်ကျင့်ဟဝ်တဲ့ သား အလိုꩻအံႏ အလိုꩻအွ အလိုꩻဖုံ အလိုꩻလွမ်နာခါ။ ပေါတော့လေ သီးတာ ပစ်စေကပ်တာလဲ့ အံႏဗာႏ အွဗာႏနဲ့။ အံႏဗာႏတာ လိုꩻကျင့်ဟဝ်တာ ဖုံႏနဝ်ꩻ နဲ့ ညာထွာပတဝ်း လိုꩻကျင့်ကဲတာ တပဲ့နော်။ အန်နန် ထွာလဲ့ မဲ့နဝ်ꩻနဲ့ ကိုယ်ကျင့်အဲန်ထဝ်း ထွာအတင် သိုသာ ဟိုဟန် အကျိုꩻပျင် ကော့အဝ်ႏ ကိုယ်ကျင့်တရာꩻပါ သွင်ထမ် ထိပ်မာ ပါပါယူ တိုဟဝ်နာနဲ့ ထွာပတဝ်း လိုꩻတန် လိုꩻကဲအသွန် လိုꩻကဲအလိုꩻ သူတော်ကောင်ꩻသီးနာ အကျိုꩻအဲန်ထဝ်း အာဏာအဲန်ထဝ်း ထွာနဲ့နော် လိုꩻယုတ်သီးနာ အံႏနုင် ထွာနဲ့နော် ငါ ခိင်းလဲ့ မန်နဲ့ စွာလဲ့ လိုငါ သဲင်ရိတ်ကျင်ယူ ဝါးယုတ်ကျော်အာ၊ သဲင်ရိတ်ကျင်ယူ ဝါးယုတ်ကျော်အာ၊ ဝါးဟင်္သာဖုံႏ အုံပုံရမ်ခါ၊ ဝါးဟင်္သာဖုံႏ အုံပုံရမ်ခါ၊ လိုꩻယုတ် လိုꩻညံ့ ထီခမ်း ကျိုးပါ။ လိုꩻယုတ် လိုꩻညံ့ ထီခမ်း ကျိုးပါ။ လိုꩻသစ္စာ အုံဗာႏ ဝင်ꩻချာချာ။ လိုꩻသစ္စာ အုံဗာႏ ဝင်ꩻချာချာ။ ကော့သေ ကော့ဒါနာ အုံသော ကိုထုတ်ချ အုံမာꩻတောဝ်း နေ ဒါစီလဲ့ ဒေါ့ထန်ႏ တလတောဝ်း စီလဲ့ အနေ တဒါတောဝ်း ကော့နီ စအံႏထာꩻ ကော့စုစ အံႏထာꩻ အမိုက် အချိန်နဝ်ꩻ အောဝ်ႏကိုက် အမိုက် ပချီသူနဝ်ꩻ အမိုက် ပချီသူနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်း ဗေင်ႏမင်း သမား ဘဲ ခရိင်အင်းကြီး မြဲ ဟန်ႏနီ မာꩻချာ နဝ်ꩻ ဘဲ က အီနိုင်ကြီးနဝ်ꩻ ဖို့နေ အံႏထာꩻနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်း သန်ပန် ဘဲ တနှုန်း ဖို့ပေါက်ကြီးနဝ်ꩻ ဝွေꩻ အံႏ ကြား ခမ်းပါတို့ ဗေင်ႏမင်းနေနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းနေနဝ်ꩻ အတိတ် ပဲ သမား နေ လိုꩻစီး ယိုနဝ်ꩻ ခွန်မှုတ် ခွန်ရှုံး စီးထိန်း ဖွာ့လဲ့ စင်ခါးလဲ့ လိုꩻဆုတောင်ႏကောင်း စီနဝ်ꩻ ခါးလမ်း အုံချက်နဝ်ꩻ ရဟန်းနေ ပါယောက်လဲ့ ရဟန်းယုတ်စီ ရဟန်းညံ့စီ ရဟန်း သီလ အံႏထာꩻ သင်းလုံး သင်းအား ရဟန်း ဆုတောင်ႏကောင်းစီ ဗေင်ႏမင်း ဖိုထာꩻ ထိုꩻဗာႏ အုံ ဝင်ꩻဖုံႏ ဝင်ꩻချာ အံႏထာꩻလွုမ်ꩻ ကြေ အဲဒီကြီး တော့နေနဝ်ꩻ လိုꩻလမ်းတဲ့နဝ်ꩻ လိုꩻကျင့်တဲ့နဝ်ꩻ အကျင့်ကောင်း ဟဝ်ကျင့်ကောင်း ဒါ စင်ခါမ် ကအောဝ်ႏသားနဝ်ꩻ အံႏထာꩻလွုမ်ꩻ မှတ်ငါ လိုꩻမှတ် အကျင့် တဒါတောဝ်းနဝ်ꩻ ရဟန်းဟဝ်နဝ်ꩻ အုံလောဝ်း ဝင်ꩻ လကလွုမ်ꩻတဲ့ ရဟန်းဟဝ် နဝ်ꩻ ဖို့ဖြေပါ ရဟန်း သီလတဲ့ အံႏထာꩻ အုံ ဝင်ꩻဖုံႏ ဝင်ꩻချာ မှတ်ငါ အံႏထာꩻ ရဟန်းစီ ရဟန်းဟဝ်လဲ့ သားမယ်နဝ်ꩻ ဘက်ထရင်း အင်းကြေးနဝ်ꩻ ကိုလောင်း ပါးငါး ပါးတာ ဘက်ထရင်း အင်းကြေး မန်ဆေးခါရာ။ ဘက်ထရင်း အင်းကြေး မန်ဆေးခါရာ။ လိုꩻယုတ် ကောင်းကွန်း အံႏကျွန် ဝင်ꩻထာꩻ။ လိုꩻယုတ် ကောင်းကွန်း အံႏကျွန် ဝင်ꩻထာꩻ။ ရဟန်း သီလ ပါပါ နှုန်းမာ။ ရဟန်း သီလ ပါပါ နှုန်းမာ။ အံ့လမ်းခွံ ထိုꩻတောဝ်း ထာꩻတကြာ။ အံ့လမ်းခွံ ထိုꩻတောဝ်း ထာꩻတကြာ။ ရဟန်း သီလ ပါပါ နှုန်းမာ၊ ရဟန်း သီလ ကအောဝ်ႏသားနဝ်ꩻ ရဟန်း သီလတဲ့ အံႏထာꩻသားနဝ်ꩻ အခါးလမ်း ကို အခါးလမ်း အုံတခြင်းတော့ ဖိုထာꩻ ထိုꩻဗာႏတောဝ်း ဘဲခြင်း အင်းကြေး နီဗွေႏဘုရာꩻနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻ ဖြေခြင်း ဗေင်ႏမင်း ဖူးခြမ်း တချီသူခါ ဖဲသူနဲနဝ်ꩻဒဲး တကားလုံးနဲ ခေတ်အရသဒ္ဒါ တလိုတောဝ်း၊ ခေတ်ခရာလဲ့ တလိုတောဝ်း၊ ထာꩻယိုနဝ်ꩻ အတိတ်တပေါင်း ထာꩻတငါ အနာဂတ် ထာꩻတငါ သူကြားတဲ့တဲ့နော် ကားလုံးတဲ့ ကအဆောင် ခရာ ထာꩻဆောင် ထာꩻစား ယိုဝ တိရစ္ဆာန် တောင်းနစ်ချက်မွန်တောဝ်း တောင်းနင်းချက်မွန်တောဝ်း အွန်ကြွချခံလိုက် နီဗွေႏဘုရာꩻတဲ့ ဟော်ꩻခရိုင်လေးနဲ့ နဝ်ꩻတဲ့နော် ခုနက ခမ်းနဝ်ꩻတဲ့ သင် အဟော်ꩻဖြော် အနန္တတဲ့ ကိုယ်တဲ့ အွန်ကြွဖြာ ပနာတဲ့ အွန်ကြွထုတ်ဖြာ သတ္တဝါဖုံႏတဲ့ သံသရာလမ်းမှာ ပငါပရာတဲ့နော် အမနာ မိဖရာ မိတကယ် ဖေးတောဝ်း ခုနက ခမ်းနဝ်ꩻ အပျက်အစီး ခုမှန် ဓမ္မအနည်း ဗွေႏကျမ်း ကဟော်ꩻဒါႏ တရာꩻ ယိုတပုဒ် ဗွေႏဘုရာꩻ ကဟော်ꩻဒီး အတုံး ကရိုꩻနဝ်ꩻ အနည်း တမုဲင်ꩻသစ္စာနဲ့ နဝ်ꩻ အနည်း သမုဒယသစ္စာ၊ တော့ အနည်း ဒုက္ခသစ္စာ၊ သစ္စာ သုံးပါꩻ ကမာꩻမ ကမာꩻရင် ကမာꩻအကိုင်မျိုꩻ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာအကျောင်ꩻတရာꩻ သမုဒယသစ္စာ။ တမုဲင်ꩻသစ္စာ၊ အကျောင်ꩻတရာꩻ သမုဒယသစ္စာ။ ကစင်ခမ်းမ ကစင်ထွာဗာႏနဲ့နဝ်ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်း 16 မျိုꩻနဝ်ꩻ။ မာꩻအကိုင်တဲ့ မော့ꩻအကိုင်၊ မာꩻအဟဝ်တဲ့ မော့ꩻအဟဝ်။ ကမော့ꩻဒၣ် ထာꩻဒုက္ခ အကျိုꩻကျိုꩻ အမျိုꩻမျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသစ္စာနဝ်ꩻ၊ ဒုက္ခသစ္စာ။ ကပုနဝ်ꩻမ တရာꩻကဟောပြောယို တပုဒ်တဲ့ သစ္စာတရာꩻ မနေ့ နီဝေးဖြာꩻ ထီဗာႏနေ ယုံဗာႏနေ ယုံတဲ့ လာတော့ သံဝေဂနဲ့ခါ လာတော့ ဖေးကတုံးထွာဗာႏမှုတော့နဝ်ꩻ မင်းပဲအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻမ အကျိုꩻလွဉ်တာ။ နဝ်ꩻ ဣဒံ သတိ ဣဒံ န ဟောတိ၊ ဣဒံ အသတိ ဣဒံ န ဟောတိ။ ပယိုတဲ့ အန်ထောက်တဲ့ သူ အန်ထောက်၊ ပယို အဝ်ႏတဲ့ သူ အဝ်ႏ။ ဟုတ်တယ်နဲ့ ပောနီ တမာꩻတဝ်း အကျောင်ꩻအကုသိုလ်၊ ပောနီ တမာꩻတဝ်းတဲ့ ထာꩻဒုက္ခ နီမော့ꩻဗာႏနေ၊ နာꩻကရိုꩻတဲ့နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ကရိုꩻတဲ့ ထာꩻဗေင်ႏမင်း 16 ခါနဝ်ꩻ ကမော့ꩻဗာႏ ထာꩻဒုက္ခနဝ်ꩻ ကပၢ အကုသိုလ်တရာꩻ မာꩻအကျောင်ꩻ တဟဝ်တဝ်းတဲ့ မော့ꩻဗာႏ ခံႏဗာႏ။ ဟုတ်တယ်နဲ့ အကျောင်ꩻတရာꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသစ္စာ၊ သမုဒယသစ္စာ။ ကမော့ꩻဗာႏ ကခံႏစာꩻဗာႏ ကမော့ꩻဗာႏ ထာꩻဒုက္ခ ကမော့ꩻဗာႏ ထာꩻကိုယ်လဲ အကျကျ အမျိုꩻမျိုꩻ တမုဲင်ꩻသစ္စာ၊ ဒုက္ခသစ္စာ။ သစ္စာ နီပါꩻ ထမ်းချောက်ပြစီတဲ့ ဖေးကလော်လာ ထာꩻဗေင်ႏမင်းတဲ့ ယိုကို ကောသလခွန်က ကဗေင်ႏမင်းထာꩻယိုနဝ်ꩻ ဟဝ်နဲ့ ဟဝ်တတ်နဲ့နဝ်ꩻ ဟဝ်တတ် နီယိုနဝ်ꩻ ပောနီ အနည်းလမ်း နီထုံးလမ်း ပောတကျက်တတ်တဟဝ် ပောတနည်းတတ်ထာꩻဒါ ပောအကျိုꩻတဲ့က ပါပါ နီသꩻယုတ်သꩻညံ့ ပောနီ အလုဆိုတဲ့ နီနမ်းကို သတ်ဖို့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ တောင်းက အဝ်ႏသော့ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို နဝ်ꩻ ပြီးပြီးလော အဝ်ႏသော့ꩻ တမုဲင်ꩻကို၊ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို။ ရိုသေတဝ်း မွိုး ရိုသေတဝ်း ဖါ သေငါꩻတဝ်း ဆရာသမား တ သင်္ဃာတဲ့ သေတဝ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻ တမုဲင်ꩻကိုနဝ်ꩻ၊ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို။ ကောသလ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို တဲ့နဲ့နဝ်ꩻ။ ဓမ္မလိုထမ်းနဲ့ လိုထမ်းတဝ်းနဲ့ မဉ်ႏလိုထမ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ စေးမာꩻဘဲင်းသော့ꩻ ဒါန၊ ကမ်ဘဲင်းသော့ꩻ သီလ၊ ပွားများဘဲင်းသော့ꩻ ဘာဝနာ၊ ကြိုးစားအားထုတ်ဘဲင်းသော့ꩻ တရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထမ်းလိုက် ထမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်း ထမ်းလိုက် တမုဲင်ꩻမနဝ်ꩻ ကမ္မဋ္ဌာန်း အကျင့်တရာꩻ ကာယာနုပဿနာ သတိပဋ္ဌာန်။ ထွာကလီသနု ထွာကလီသထမ်း ထွာတံဃုအလွင်း အပူၤအဖဲ ရုပ်တရာꩻ ကအဝ်ႏထွာ နီနမ်းလောင်း မဂ္ဂသစ္စာ အကျင့်တရာꩻ ကအဝ်ႏရှုမှတ်တရာꩻယိုနဝ်ꩻ မှတ်ပုံမှတ်နည်းနဝ်ꩻ မဂ္ဂင်တရာꩻနဲ့ တမုဲင်ꩻသစ္စာ၊ မဂ္ဂသစ္စာ။ သဒေါသံ ဝါ စိတ္တံ သဒေါသံ စိတ္တန္တိ ပဇာနာတိ။ နီနမ်းကောင်းလမ်း ဂီၤကထွာတဲ့ နီသꩻအမျိုꩻမျိုꩻ သꩻဟဝ်သꩻကိုင် နီကအဝ်ႏသေ ခါနီသꩻနဝ်ꩻ စိတ္တာနုပဿနာ။ တမုဲင်ꩻသစ္စာနဝ်ꩻ၊ စိတ္တာနုပဿနာယိုနဝ်ꩻ အကံအကျင့်ဖဲနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသစ္စာ၊ မဂ္ဂသစ္စာနဝ်ꩻ။ နမ နီနမ်းလောင်းနမ်း ဂီၤကထွာတဲ့ အဖုအညောင် အတဖုအဒူ နေ့တော့ ညံတဲ့ထွာ တဖုတဲ့တဖုသူ တဖုသူ ဒူတဲ့ဒူသူ ဒူသူ ကအဝ်ႏထွာလွဉ် ရှုလွဉ် မှတ်လွဉ် ကအဝ်ႏသေလွဉ် သေလွဉ်နဝ်ꩻ ဝေဒနာနုပဿနာ သတိပဋ္ဌာန်တဲ့။ တမုဲင်ꩻသတိပဋ္ဌာန် နဝ်ꩻတဲ့ ထမ်းလိုက် ထမ်း ထာꩻဒုက္ခနဲ့ ထမ်းလိုက် ထမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကိုနေ။ ဓမ္မာနုပဿနာ သတိပဋ္ဌာန်။ ထွာချောက် ရုပ် ထွာချောက် နာမ် အသဘောတရာꩻ ကအဝ်ႏသေငါꩻဒါႏ ရုပ် ကအဝ်ႏသေငါꩻဒါႏ နာမ် ကအဝ်ႏသေငါꩻဒါႏ အသဘောတရာꩻနဝ်ꩻ ဓမ္မာနုပဿနာ။ မွေးနေ နီဝရဏတရာꩻ သူပါꩻ၊ ခန္ဓာ ငတ်ပါꩻ၊ အာယတန 12၊ ဓာတ် 18 ကျကျ ရာဇာရှုဖျာ မှတ်ခရာ ပယို ကအဝ်ႏသေ ဒီး အသဘောနဝ်ꩻ ဓမ္မာနုပဿနာ သတိပဋ္ဌာန်။ မဉ်ႏကျင့် မဉ်ႏကံ လို့ တနာတဲ့ မဉ်ႏလက်လက်ခံ သမထ ဆုံးဖြတ်တဲ့ ဖုံႏ လိုလိုက ကအဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲ့ တောင်းကလန် ထမ်းလိုက် တငါး ထမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်း မပြီး ပြီးလမ်းဆိုတော့ ခွေသီး နီ နာꩻသီးနဝ်ꩻ ပောတထမ်းလိုက်တဒိုင် ပောတတဒိုင်မ ပောတတဒိုင်ဖိုး ကရိုꩻ သင်အဝ်ႏ နီလိုꩻဒိုင် အိုင်နီလိုꩻခမ်း တရိုꩻတဝ်း လမ်းနဲ့ အပဲဖုံႏ တရိုꩻတဝ်း သင်ထွာလူ သင်ထွာလူ တရိုꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်း မ့ၢ်ဗာႏလၢနေ အဝ်ႏ အဝ်ႏဗေင်ႏမင်း မ့ၢ်ဘၣ်ထာꩻ အဝ်ႏသော့ꩻ မ့ၢ်ဘၣ်ထာꩻ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို မွေးနေ။ မော့ꩻဗာႏ အမျိုꩻမျိုꩻ မော့ꩻဗာႏ အကျကျ ယိုသာသနာနဝ်ꩻ ယိဉ်တလွါ တလွါလင်စက ယိဉ်တခင်း တခင်း ယိဉ်လွဲ ယိဉ်လွဲလင်စက ယိဉ်ခဲန်ဆါဆါဒဲး ယိဉ်ဟိုက်ဟိုက်တန့ၣ်ခါ ယိဉ်ဟိုက်ဟိုက် ကပုနဝ်ꩻမ ယိုခါ ခင်းကြောက်ကြောက် ခင်းခါ ကအဝ်ႏနေခါ ခင်းခါတွင်းနဝ်ꩻ အလိုကံ အလိုကျင့် အလိုထုံး အလိုသတိပဋ္ဌာန်တရာꩻ မွေးနေ။ ကပုနဝ်ꩻမ ထမ်းလ ထမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းယိုမ ခွေသီး နီ နာꩻ လ ထမ်း ထာꩻဒုက္ခ မဉ်ႏထွာ ထမ်း ရဟန္တာနဝ်ꩻ ဗေင်ႏမင်းဗာႏနေ ဒုမွင် ထမ်းဒုက္ခ ထမ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်း ပောတထမ်းလတႃႇ ပောတထွာ ရဟန္တာနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗေင်ႏမင်းနေခါ မွေးနေ မဉ်ႏနမ်းလဲဉ်း အဝ်ႏသော့ꩻနေခါ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို မော့ꩻအကျိုꩻကျိုꩻ မော့ꩻအမျိုꩻမျိုꩻ မော့ꩻထာꩻဒုက္ခ အစစ မော့ꩻထာꩻလဲ အမျိုꩻမျိုꩻ သုန်ပစွုမ်ႏ နာထီပစွုမ်ႏ မော့ꩻပစွုမ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻလဲဉ်း ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းကို။ မဉ်ႏမ့ၢ်ထမ်းလ သံသရာဝဋ်ဒုက္ခ ထာꩻဗေင်ႏမင်းခမ်းတယိုနဝ်ꩻ ကြိုးစားအားထုတ်သော့ꩻ ဒါန သီလ ဘာဝနာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ မေတ္တာ မော့ꩻဗာႏတကုင်းနဝ်ꩻ အသဝ်ဗာႏတကုင်းယို အထိင်းထူဝ်း ခါဆှၢလဲဉ်း ကပုနဝ်ꩻမ ဟန်ႏသနီ ဟန်သဟၣ် နီတကာလုံး သီးပျိန် ဘူးဘူး နီတကာမူ သီးပျိန် စု စု ကပုနဝ်ꩻမ ဟန်ႏသနီ ကသာဓုဗာႏ ကနာႏဗာႏ ကလှူဗာႏ ဒါနအကျိုꩻ ကကျောက်ဒဲဗာႏ သီလအကျိုꩻ ကန့ၢ်ထူးကနာႏ ခံႏထမ်းဗာႏ ဓမ္မဿဝန ဘာဝနာ ကုသိုလ်အကျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒါ မဂ်တရာꩻ ဖူင်းညမ်း နိဗ္ဗာန် ချမ်းသာ ဖူင်းယိုယိုယို သာသာယမ် ဖဲန့ၣ် နီတကာလုံး တကာမ သီးကျိုမ်းသီးကျိုမ်း ဆာကလ ဗာႏဝင်းကွယ်နဲ့ တရာꩻနာႏ ခံႏ ဓမ္မဿဝနအပေါင်း သူတော်ကောင်း တဖူင်း လိုမ်းတိန် ဝေ။